ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᕼᐊᐃ. ᓂᕆᖃᑕᐅᙳᐊᑦᓴᕆᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅᐳᖅ. There's still a lot of food out there. If you're staying in either a Courtyard or a Residence Inn, bring some leftover food. ᑕᒃᑲᓂ ᓯᓂᑦᑕᕕᖃᕈᑦᓯ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᖁᐊᕈᓐᓇᑐᓯ ᑕᒫᙵᑦ ᓂᕿᓂᑦ ᒪᒪᖅᑐᓂᓪᓗ. ᐃᓪᓗᐊᕈᓯᖃᑐᐊᕈᑦᓯ ᓯᓂᑦᑕᕕᒻᒥ Courtyard-ᒥ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ Residence Inn-ᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᓂᖀᑦ ᐊᒥᐊᒃᑯᐃᑦ ᐃᓪᓗᐊᕈᓯᑦᓯᓄᑦ ᖃᕆᐊᑦᓯᓅᖅᑕᐅᒍᓐᓇᑐᑦ. ᓂᕿᓕᐊᓘᑲᐃᓐᓇᑐᖅ. ᐃᒐᒐᓱᐊᑲᐃᓐᓇᖏᑦᑑᒋᐊᒥᒃ ᐊᓕᐊᓇᖅ. ᐱᕙᓪᓕᐊᓚᐅᕐᒥᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑖᓐᓇ ᐅᓪᓗᖅ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ, ᐃᓛ, I wanted to do a shout out. I'm going to speak English for a bit here. I want to do a shout out. I mean, when you come into these type of meetings, forums, conferences, meetings, forums, and conferences, either in Montreal, Kuujjuaq, Iqaluit, Ottawa, Edmonton, wherever, the first morning, the first day, you're like, "Yeah, I'll stay with my gang. I know them. I'm comfortable with them." But one of the coolest things about these types of meetings is you get to know others. And I love these meetings for that purpose. So sometimes, if you want to get out of your comfort zone, get out of your bubble, and jump off a cliff or something, you go to another table and have lunch with them. And I met Betsy. Hi, Betsy. Betsy and Miranda. Betsy and Miranda, I had lunch with them. They work for the Canadian Coast Guard, right? And Betsy is based in Iqaluit, and Miranda is based in Kugluktuk, which is, I can imagine, is a beautiful community. And they have their own stories. We got to know each other a little bit more. I mean, I make that connection, and now we have, next time we have another meeting, we see each other, I'm gonna remember Miranda, just because of Miranda rights. That name I will never. Okay, thank you. ᐳᐃᒍᕐᓂᕈᒃᑯ Betsy-ᐅᑉ ᐊᑎᖓ, ᐃᖃᓗᓐᓄᑦ ᐊᐃᒋᐊᖃᖏᓐᓇᕋᒪ. ᑲᙳᓱᖃᑦᑕᕋᑦᓯ. ᖃᐅᔨᒫᕇᓕᖃᑦᑕᓗᓯ. ᑕᒐ ᖃᔮᕐᓗ, ᒪᐃᓕᓐᓗ, ᑭᓇᒃᑰᓂᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᖅᑲᐅᒐᑦᓯ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᖅᑎᓗᒋᑦ. ᑕᒐ ᑖᓐᓇ ᑭᓇᐅᓂᑦᑎᓂᒃ ᖃᐅᔨᖃᑦᑕᐅᑎᓂᕐᒥ ᑖᓐᓇ ᐱᑦᔪᑎᒋᓪᓗᐊᑕᕋᑦᑎᒍ ᑲᑎᒪᓂᒻᒪᕆᕗᑦ. ᐃᓕᑉᐸᓕᐊᖏᓐᓇᕋᒪ ᐊᓕᐊᑦᑐᐹᓘᔪᖓ ᒪᐃᓕᓐ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᖅᑲᐅᔭᖏᓐᓂᒃ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᓂ. ᑕᒐ ᑲᔪᓯᒋᐊᒃᑲᓂᓯᒻᒥᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᕐᓂᐊᑐᐃᑦ, ᖃᐅᑉᐸᓘᓐᓃᑦ ᐃᓱᒪᑖᕆᓯᒪᔭᓯ ᓄᐃᕙᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᒐ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑯᑦᓴᔭᒧᑦ ᐊᓪᓚᕙᓪᓕᐊᓚᕗᑦ. ᑕᐃᒪ ᐱᒻᒪᕆᐅᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑐᖅ ᓲᕐᓗ ᐃᓱᕐᕆᓂᖅᓴᐅᓕᕆᐊᕐᓗᓯ, ᐊᓯᖏᓐᓄᑦ ᓵᓄᑦ ᐃᖏᖃᑦᑕᓗᓯ, ᐃᓛ ᐃᖏᕕᖃᕈᒪᑐᐃᓐᓇᒥᑦᓱᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᒍᑎᑦᓴᓂᒃ ᐱᑕᖃᖅᑐᒪᕆᐅᒻᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᐊᐃᖃᑦᑕᓗᓯ, ᐊᓯᑦᓯᓂᑦ ᖃᐅᔨᒫᑖᕋᓱᓪᓗᓯ. ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᓱᓇᒥᒃ ᐱᑦᔪᑎᖃᕐᒪᖔᑕ, ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᕋᓱᒻᒪᖔᑕ, ᑐᑭᓯᕙᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒋᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᑦᓱᓂᓗ. ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᓱᒍᓗ ᓱᕈᓯᐅᓚᐅᖅᓯᒪᓂᕐᓂᑦ, ᑖᓐᓇᓗ Nunavut Planning Commission-ᑯᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑕᐅᓕᕐᒥᑦᓱᓂ. ᑖᓐᓇᓗ, ᐅᑯᐊᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᖑᖃᑎᒃᑲ. ᕼᐊᐃ. ᐅᒃᑯᐃᖓᑦᓱᓂ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᒫᖃᑎᖃᕙᓪᓕᐊᓱᓂ ᐊᖏᔪᕐᔪᐊᒥᒃ ᐱᕈᕙᓪᓕᐊᓇᖅᑐᖅ. ᐃᓱᒪᒍᓯᒐ, ᐱᐅᙱᑦᑐᒥᒃ ᐃᓱᒪᒍᓯᓐᓃᕕᑦ, ᓱᓇᒥᒃ ᐃᓱᒪᖃᖅᐱᑦ? ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᖃᕆᐊᒥᒃ ᐃᓱᕐᕆᓕᓐᓇᑐᖅ ᐃᓄᑑᙱᓂᖅᓴᐅᓇᖅᓱᓂᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑐᙵᓱᖃᑎᒌᑦᓯᐊᑕ, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑕᒪᐅᖓ ᖃᐃᒋᐊᓪᓚᕋᑦᓯ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᒥᔭᕗᑦ, our next presenter is, of course, talking about. ᐅᓇᓗ ᐅᖄᓯᓂᐊᓕᕐᒥᔪᖅ NILCA-ᐅᑉ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖏᓐᓂᑦ, ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᓕᖏᓐᓂᑦ, ᑲᒪᒋᔭᕆᐊᓕᖏᓐᓂᓛᒃ. ᐅᓇᓕ, ᐅᓇ ᑭᒡᒐᑐᐃᔪᖅ ᐅᖄᓂᐊᖅᑐᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂ ᑭᒡᒐᑐᐃᑦᓱᓂ, Natalie D'Souza, ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᕗᑦ. ᐊᓯᖏᓐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᑰᒥᒐᑦᓯ ᐃᓄᑑᖅᑰᖏᓐᓇᕕᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᖃᑎᑎᑦ ᐃᓚᐅᑦᓴᙱᔭᐃᓪᓕᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᕗᑦ, Natalie D'Souza. Thank you, ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑐᙵᓱᑉᐳᖓ, ᐅᕙᖓ, I work ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓂ. So good afternoon, everyone. I'm Natalie D'Souza. I work with, thank you. I think I'm a little bit taller. Yeah, you are a little bit, yes. I work with the government. ᐱᓇᓱᑦᑐᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᔫᑦᓱᖓᓗ ᐊᕙᑎᒥᒃ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓂᕐᒥᑦ. ᐅᑯᐊᓗ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂ ᐱᓯᒪᖃᑎᒃᑲ ᑭᓇᐅᓂᖏᓐᓂ ᐅᖃᕆᐊᙱᓂᕐᓂᑦ, ᓇᑯᕐᒦᖅᑳᕈᒪᕗᖓ ᔪᐊᓂᒥᓪᓗ ᐄᕕᒥᓪᓗ, ᓯᓚᑐᔪᓂᑦ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑲᐅᒐᑦᓯ, ᑖᓐᓇᓗ ᑐᓇᓗ ᑲᒪᔨᕗᑦ, ᐃᓛ ᑐᑭᒧᐊᑎᓯᔨᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᓐᓄᓴ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᕐᓂᐊᒥᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᑯᕐᒦᕈᑎᒋᒋᖅᓯᒍ ᐱᕕᑦᓴᖃᒃᑲᓂᕐᓂᐊᒥᒐᑦᑕ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᖓᔪᓂᑦ. ᑕᐃᑲᓂᓗ ᐃᑲᓂ ᖃᕆᐊᕐᒥ ᑕᑯᒋᐊᕈᒪᓐᓂᕈᑦᓯᒋᑦ, ᐅᐸᑦᑕᐅᒍᒪᑐᐃᓐᓇᖁᒍᑦ. ᐅᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒃᑲ ᑭᓇᐅᓂᖏᓐᓂ ᓇᓗᓇᐃᓯᒐᒪ, Chantal Emiktaut, ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᓂ ᐊᐅᓚᑦᓯᔪᖅ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ, Jonathan Pynn-ᓗ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐅᓱᓂ ᐊᔪᕿᒋᐊᖅᑎ, ᐅᓇᓗ ᐊᒻᒪᓗ Susan Woodley, ᓄᓇᓕᑦᑐᖃᑦᓴᔭᐃᑦ ᓄᖓᔪᓂᑦ ᐊᔪᕿᒋᐊᖅᑎ, ᐅᓇᓗ ᐳᓚᕋᖅᑐᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎ, Ashley Krittua, ᑖᓐᓇᓗ Stacy Smaido, ᐱᖁᔭᓕᕆᔨᕗᑦ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅ ᓄᐃᑎᒍᓐᓇᕈᕕᐅᒃ. ᑖᓐᓇ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓄᓇᕗᑦ, ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᓅᖓᑦᓱᑎᒃ ᒐᕙᒪᐅᔪᑦ, ᑖᒃᑲᓂ ᐃᓛᒃᑰᖓᒍᑎᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᑕ, ᑖᓐᓇ April 1-ᖑᑎᓪᓗᒍ 1999-ᒥ ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᑦ ᐱᙳᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒍ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ, ᑖᓐᓇ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᖃᑦᑕᓲᑦ ᓄᓇᕗᒻᒨᖓᔪᓂᑦ, ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐱᒍᑦᓯᓱᑎᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᑕ ᐃᓗᐊᓂ, ᑖᓐᓇ ᐊᑦᑐᐊᖃᑎᒌᑦᑐᐃᑦ, ᐃᓛ ᓄᓇᖃᖃᑎᖃᖃᑕᐅᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ, Cree Nation-ᑯᓗ ᐊᓪᓚᐃᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ, ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑯᐸᐃᒃ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᑎᓕᐅᖃᑕᐅᓯᒪᒻᒪᑕ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓄᓇᑖᕐᓂᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕕᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥ ᑕᐃᔭᐅᖃᑦᑕᓲᖅ, ᐊᑎᓕᐅᖃᑕᐅᓯᒪᒻᒥᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ Eeyou ᓄᓇᑖᕐᓂᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥ. ᑖᓐᓇ ᑐᖅᑲᑕᐃᔨ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᑲᒪᒋᔭᖃᕆᐊᖃᓲᖅ ᐊᖏᖅᑎᐅᓗᓂᓗ ᓄᓇᐅᑉ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᖓᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᓄᓇᐅᑉ ᑕᕆᐅᖏᓐᓂ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖏᓐᓂ ᐃᒪᙱᓚᖅ. ᑕᒐ ᐅᑯᐊ ᐊᑦᔨᒌᙱᑦᑐᓂᑦ ᒐᕙᒪᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᖏᑦ ᑲᒪᒋᔭᖃᕆᐊᖃᓲᑦ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᓂᕐᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ, ᐊᕼᐊᐃ, ᑎᒃᑯᐊᓯᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓲᑦ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᑦᓯᕙᔨᓄᑦ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᓄᑦ ᐸᕐᓇᐃᔨᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐃᖃᑦᑕᓂᐊᖅᑕᕗᑦ commission-ᓂ ᐃᑦᓯᕙᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓲᑦ ᑐᕌᕆᔭᐅᓂᐊᖅᑐᓂᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᓂ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂ, ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᐱᔭᕇᖅᓯᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑖᑦᓱᒧ ᐸᕐᓇᐃᓯᒍᑎᖃᕐᓂᒧᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕈᒪᑦᓯᐊᑐᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᑦᓯᕙᔨᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓪᓚᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᒪᑕ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓄᓇᑖᕐᓂᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒥ. ᑖᓐᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑕᐅᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᓂᕐᒥ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᒪᖁᑎᖏᓐᓂ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓲᑦ ᐸᕐᓇᐃᖃᑕᐅᑦᓱᑎᑦ, ᐊᓪᓚᕙᓪᓕᐊᖃᑕᐅᑦᓱᑎᑦ ᖃᓄᖅ ᓄᓇᐅᑉ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᑦᓴᖓᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓲᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐃᓱᒪᑦᓴᓯᐅᕈᑕᐅᓂᐊᖅᑐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓕᕈᑎᑦ ᑐᓂᓯᓂᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᓯᒪᔭᒥᓂᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᑐᑭᑖᕈᑎᖃᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᐊᖏᕈᑎᖃᕐᓗᑎᑦ ᐊᐅᑳᕈᑎᖃᕐᓗᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕐᓗᑎᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᖏᖅᑕᐅᓂᕈᓂ ᐊᑦᑐᐊᓂᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖏᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑕᐅᓂᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂᑦ ᓱᓕᔪᙳᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓂᕐᒥ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᕆᐊᓖᑦ ᑖᓐᓇ ᐸᕐᓇᑕᐅᕙᓪᓕᐊᔪᒥ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᓂᓯᒋᐊᖃᕐᓂᐊᑐᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᒍᒪᔭᒥᓂᑦ, ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓯᐊᖁᓪᓗᒍ ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᔪᓂ. ᑕᐃᒪᓗ ᐅᖄᒍᑎᒋᒐᓛᓐᓂᐊᕋᑦᑎᒍ ᖃᓄᐃᑦᑐᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᑦ ᒐᕙᒪᓂ ᐱᓇᓱᐊᕐᕕᐅᔪᑦ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᓪᓗ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖏᑦ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᕐᒪᑕ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖏᓐᓂᑦ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᕈᓱᒐᑦᑕ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓱᓇᒥᑦ ᐱᓕᕆᐊᖃᖅᑐᓴᐅᒻᒪᖔᑕ ᑖᑦᓱᒪ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᖓᑕ ᐸᕐᓇᑕᐅᓂᖓᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ license-ᖃᖅᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓲᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑎᑦᓯᓱᑎᓘᓐᓃᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᔭᕇᖅᓯᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓲᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓘᓐᓇᖏᓐᓂᑦ ᒪᓕᒐᖅᑎᒍᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᔭᐅᓂᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᓗᒍ ᑐᓂᓯᒋᐊᖃᖅᑐᑦ ᐸᕐᓇᓯᒪᔭᒥᓂᑦ, ᑖᒃᑯᓇᓂ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᓂᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᒪᓕᒋᐊᓕᒻᒥᓂᑦ, ᑐᓂᔭᐅᙱᓂᕐᒥᓂᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑎᑕᐅᙱᓂᕐᒥᓂᑦ. ᑖᓐᓇ Chantel-ᒧᑦ ᑐᓂᓕᕆᕙᕋ ᐅᖃᐅᓯᖃᕆᐊᓪᓚᓂᐊᖅᑎᓗᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Natalie. ᑖᓐᓇ ᑐᖔᓅᕆᐊᕈᓐᓇᕈᕕᑦ ᓄᐃᑕᑎᑕᑦᑎᓐᓄᑦ, ᐅᖃᕈᓐᓇᐃᓕᕗᖓ. Okay, ᑕᒐ ᐱᒍᑦᔨᖓ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᐱᔭᑦᓴᖃᕆᐊᖃᓲᑦ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᖃᕋᑖᖅᑕᖏᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᖏᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒋᐊᖃᖅᑐᑦ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᒋᐊᑦᓯᐊᖃᕐᒪᑕ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᒐᓱᐊᕐᓂᖅ. ᑕᐅᓐᓇᓗ ᑲᒪᒋᔭᑦᓴᕆᒻᒥᔭᖓ, ᐋᖅᑭᓱᐃᖃᑦᑕᕆᐊᓖᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᕿᒥᕐᕈᒋᐊᖃᑦᑕᓗᑎᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᐊᕙᑎᒥ, ᐃᓄᓐᓂᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᖏᓐᓂᑦ ᐃᓗᓯᖏᓐᓂᑦ ᐊᑦᑐᐃᓂᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓪᓕᕆᔭᖏᓐᓂᑦ ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐋᖅᑭᓱᐃᖃᑦᑕᓲᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓱᑎᓪᓗ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓂᑦ, ᐊᑦᔨᐅᙱᑐᓂᓪᓗ ᐃᓂᒋᔭᐅᔪᓂ, ᓄᓇᒋᔭᐅᔪᓂ. ᐃᓛ ᖃᓄᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᓯᕗᓕᖅᑐᑦ, ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᖏᑦ ᐃᓛ ᓯᕗᓕᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑕ ᓴᐳᒻᒥᔭᖏᓐᓂᑦ ᓄᓇᓂ. ᑖᓐᓇᓗ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓵᙵᔭᐅᓪᓚᕆᖃᑦᑕᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒋᐊᑦᓯᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓗᒋᑦ, ᓯᕗᖓᑦᓯᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒋᓪᓗ, ᖃᐅᔨᒪᓂᕐᒥᓪᓗ ᐊᐅᓚᑦᔭᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᖁᓪᓗᒍ, ᖃᓄᖅ ᒪᑭᒋᐊᕈᑎᒋᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓗᒍᓗ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᐃᓪᓗᑐᕈᑕᐅᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᑖᕐᓂᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᒃᑰᖓᔪᑦ 5, 6, 7 ᐊᒻᒪᓗ 11. Wow, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐱᖁᔭᕐᔪᐊᖅ, ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓄᑦ ᐱᖁᔭᕐᔪᐊᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕙᑎᐅᑉ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᓂᖓᑕ ᐱᖁᔭᕐᔪᐊᖓ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓱᓇᓂ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᑎᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑐᓂᓕᕐᒥᔭᕋ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐅᓚᑦᓯᒋᐊᖃᓲᖑᒻᒥᒪᑕ ᐊᕙᑎᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᓄᓇᐅᑉ ᐆᒪᔪᖃᖅᑐᓂ ᓄᓇᓂ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᑦᓴᑦ, ᐊᑐᖅᑕᐅᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖓᓄᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕐᓗᑎᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑕᐅᔪᓂᒃ. ᓇᑯᕐᒦᓘᓐᓇᓯ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒐᖏᓐᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᕈᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐊᖏᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᒪᓕᑦᑐᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᒐᕙᒪᖓᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓘᓐᓇᑎᒃ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᐱᔭᑦᓴᖃᕕᙵᑐᐃᑦ, ᐱᔭᑦᓴᖃᓲᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᐅᓚᖓᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᑎᒪᔨᖃᖅᓱᑎᓪᓗ ᐆᒪᔪᓕᕆᔨᒃᑯᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᕆᐊᖃᕐᒥᒪᑕ ᐊᓐᓂᑐᕈᓐᓇᓂᕐᒥᑦ, ᐆᒪᔪᓕᕆᕈᓐᓇᓂᕐᒥᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ NILCA-ᐅᑉ ᐊᖏᖃᑎᒌᕈᑎᕕᓂᖏᓐᓂᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑖᒃᑯᐊᑕᒐ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓲᕗᑦ, wildlife observation license, ᐱᓇᓱᐊᕈᓐᓇᐅᑎᖃᓲᖑᔪᒍᑦ, ᖃᓄᐃᑦᑐᑐᐃᓐᓇᓂᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓚᖓᔪᓂᒃ, ᓱᒐᓚᓚᖓᑐᐊᕈᑦᑕ, ᓄᓇᒥᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓚᖓᑐᐊᕋᑦᑕ, ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᕈᑦᑕ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᕐᕕᑕᖅᑎᓯᓚᖓᓕᑐᐊᕋᑦᑕ, ᒪᖃᐃᑦᑎᓯᓚᖓᓕᑐᐊᕋᑦᑕᓘᓐᓃᑦ, ᑖᓐᓇᓗ wildlife research permit, ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᖃᕈᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒥᒐᑦᑕ ᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᒃᑲ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᒍᓐᓇᓲᖑᔪᒍᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᒃ, ᐊᓐᓂᑐᕈᓐᓇᐅᑎᓂᒃ, ᒪᖃᐃᒍᓐᓇᐅᑎᓂᒃ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖅᑳᕆᐊᖃᓲᖑᒐᑦᑕ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᖃᕈᓐᓇᒥᔪᓯ ᐊᓪᓚᕕᖃᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ research@gov Nunavut, ᑖᒃᑯᐊᖑᒻᒥᔪᖅ wildlife observation ᑖᓐᓇᐅᒻᒥᔪᕐᓗ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Susan Woodley-ᖑᕗᖓ. ᐱᑦᔪᔨᕕᖓ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᕙᒪᐅᖃᑎᒌᑦ ᐱᓇᓱᓐᓂᖓ ᑎᓕᔭᐅᒪᐅᑏᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᔪᖓ ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓄᑦ, ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐱᒍᑦᔨᕕᖓᓄᑦ, ᑕᐃᑲᓂ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᒍᑦᔨᕕᖏᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓲᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᑐᖃᓚᖓᓕᑐᐊᕐᒪᑕ, ᐊᖏᖃᑎᒌᕋᓱᐊᓚᖓᓕᑐᐊᕐᒪᑕ, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ NILCA-ᑎᒍᓪᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓕᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᙳᑎᑦᓯᔨᐅᖃᑕᐅᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓗ, ᐅᕙᖓᓗ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓲᖑᒻᒥᔪᖓ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ. ᐅᕙᖓᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᖅᓯᒪᔪᓄᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᐅᖃᑕᐅᓲᖑᒻᒥᓱᖓ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑦᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓚᐅᔪᒻᒥᓱᖓ, ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑦᓯᖃᑕᐅᑦᓱᖓᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓃᑦᑐᕕᓂᕐᓂᑦ. ᑕᐃᑲᓂ ᖃᔭᖅ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒥᒻᒪᑦ ᑕᒡᒐ, ᑕᐃᑲᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᕕᓂᐅᑦᓱᖓ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ ᖃᔭᒃᑯᓄᑦ, ᓱᕈᓇᒃᑯᓄᓪᓗ, ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᓄᑦ, ᐱᐅᔪᓪᓚᕆᐊᓗᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑕ ᑕᐃᒃᑯᓄᖓ, ᖃᓄᐃᑦᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᓂᒃ ᐱᓇᐃᓗᑕᓂᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᖅᑑᕋᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓲᖑᒐᑦᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒃᑯᓂ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖃᙱᓐᓇᑦᑕ. Devolution. ᑎᒍᓯ ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᑐᖃᒃᑯᓐᓂᑦ ᐅᑎᖅᑎᓯᔨᖃᕋᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᑲᑎᒪᔩᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᓇᒥ ᐅᑎᖅᑎᓯᕋᓱᐊᓲᖑᒻᒪᑕ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᖓ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑕᐅᓲᖅ ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ ᑕᒡᒐᓃᖏᒻᒪᑦ ᒫᓐᓇ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᑎᖅᑎᓯᕋᓱᐊᕐᓂᒥᒃ ᕿᑭᖅᑕᓂᒃ ᓄᓇᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐊᑕᓂᐊᓘᑉ ᓄᓇᖁᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔭᖏᓐᓂᒃ, ᑲᑎᒪᔨᒥᒃ ᑭᒡᒐᑐᖅᑎᒥᒃ ᑕᒡᒐᓃᖏᒻᒪᑦ ᑭᐅᑦᔪᑎᑦᓴᓂᒃ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᓯᓐᓂᒃ ᑭᐅᖅᑲᔭᓚᖓᖅᑰᖏᑦᑐᖓ. Christopher-ᖑᕗᖓ, ᑲᒪᔨᒻᒪᕆᐅᑦᓱᖓ ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓄᐊᖓᔪᓂᑦ, ᐳᓚᕋᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯᓂᕐᓂ ᓄᓇᓕᓐᓄᐊᖓᔪᓂᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᒍᓐᓇᓯᖁᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᓄᓇᓕᐊᕈᐃᑦ ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓕᕆᓂᕐᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᑲᕙᒫᐱᒃᑯᓄᓪᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕋᓱᐊᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐸᕐᓇᐃᕋᓱᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᕙᓪᓕᐊᕋᓱᐊᕐᓂᒥᑦ, ᐱᙳᑎᑦᓯᕙᓪᓕᐊᕋᓱᐊᕐᓂᒥᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖃᓗᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᑦᓴᓕᕆᓂᕐᒥᑦ. ᐅᕙᒍᓪᓗ ᐊᐅᓚᑦᓯᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᑮᓇᐅᔭᓂᑦ, ᓂᖏᖅᑎᓯᑦᓱᑕᓘᓐᓃᑦ, ᓂᖏᕋᓱᐊᖅᓱᑕᓘᓐᓃᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑮᓇᐅᔭᖅᑐᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᑲᒪᔨᐅᓲᖑᔪᒍᑦ. ᐅᕙᒍᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓕᕆᓂᕐᓄᐊᖓᔪᓂᑦ ᒪᓂᔨᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᕋᓱᐊᖅᓱᑕ ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐊᐅᓚᒍᑎᒋᓚᖓᔭᖏᓐᓂᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᓕᕆᒋᐊᖃᕐᓂᒥᑦ, ᐸᕐᓇᐃᓂᕆᐊᖃᕐᓂᒥᑦ, ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᐃᓐᓇᕈᖅᑎᕆᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ INAC-ᑯᓐᓂᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓲᖑᒻᒥᓱᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᒍᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑎᕋᓱᐊᖅᓱᒋᑦ ᐊᐅᓚᒍᓐᓇᓯᓂᐊᕐᒪᑕ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᓗᑎᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ municipality-ᒃᑯᓄᑦ, ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ, ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᖁᑎᖏᓐᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᓕᖏᓐᓂᑦ, ᐅᐃᒪᓇᖅᑐᖁᑎᒋᒍᒪᔭᖏᓐᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᕋᓱᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, outfitters license, ᐊᐅᓚᒍᓐᓇᐅᑎᖃᖅᑎᓯᐊᖅᓱᒋᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᖅᑎᓯᐊᖅᓱᒋᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᖃᔭᖅᑐᑎᑦᓯᓂᕐᒥᑦ, ᐅᒥᐊᖅᑐᑎᑦᓯᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓇᓱᐊᒐᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᒪᓕᒐᖃᕐᒥᒪᑕ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᓕᕆᓂᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᓂᖃᐅᑎᓄᑦ. ᑖᓐᓇᓕ tourism establishment license-ᓚᔭᐅᔪᖅ, ᒥᕐᖑᐃᓯᕐᕕᓕᕆᓂᖅ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᕋᓱᐊᕈᓐᓇᓂᖅ ᓯᓂᑦᑕᕕᓐᓂᑦ, ᒪᖃᐃᕝᕕᓂᑦ, ᓇᔪᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᔪᓂᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓇᒃᑯᓄᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑲᕙᒫᐱᒃᑯᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᕆᐊᓕᖏᓐᓂᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒪᖃᐅᑎᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑲᒪᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ outfitters license ᐊᒻᒪᓗ tourism establishment license, ᑖᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᓯᐊᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒥᔭᕗᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᐱᑖᕆᔭᐅᒋᐊᖃᓚᖓᓕᑐᐊᖅᐸᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓱᑲᓐᓂᐹᑦᓯᐊᖑᑦᓱᓂ ᐅᖄᕋᑖᖑᒻᒪᑦ. ᐊᖑᒻᒪᑎᒃ. Okay. ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᓴᐳᒻᒥᔨᐅᕋᓱᐊᕆᐊᖃᑦᑕᓚᖓᔪᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐃᓗᕕᓕᕐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᓕᓐᓂ ᓄᓇᓂ ᑲᒪᔨᐅᓲᖑᓪᓕ Department of Cultural and Heritage, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔭᑦᓴᖃᓲᖑᒻᒪᑕ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᓱᓇᓂᑦ. Nunavik Marine Region-ᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᕐᕕᖓᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ Article 20 ᐱᖁᔭᖓᓂᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒐᖃᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᒪᕐᕕᐅᑉ ᕿᑭᖅᑕᖏᓐᓂ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓚᖓᒻᒥᑎᓪᓗᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᕝᕕᑯᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᖏᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᐃᑦ, ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᕕᓂᕋᓚᐃᑦ, ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᖃᑦᑕᓛᖅᑐᐃᓘᓐᓃᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᖏᓪᓗ ᒪᓕᑦᑕᐅᖃᑦᑕᓯᐊᖏᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᑎᒃ, ᐊᕙᑕᒃᑯᑦ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᕿᒥᕐᕈᔨᖃᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ, ᓱᕋᓚᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᖅᐸᓘᓐᓃᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᑕᐃᒪᙵ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᑎᒋᓚᖓᔭᖏᑦ ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓚᖓᑦᓱᑎᒃ, ᑭᒃᑯᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᖅᐸᑕ ᓱᔪᑦᑕᐅᒋᐊᖃᙱᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕖᓘᓐᓃᑦ ᐃᓗᕕᓖᓪᓘᓐᓃᑦ ᐊᓱᐃᓛᓪᓗ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖃᑦᑕᓚᖓᕆᐊᖃᓚᖃᔭᑐᐊᖅᐸᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᕐᓘᓐᓃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᖃᓚᖓᑐᐊᖅᐸᑦ, ᕿᒥᕐᕈᓯᐊᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᓖᑦ, ᖃᓄᕐᓘᓐᓃᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᓃᑦ ᓱᕋᓚᕆᐊᖃᙱᑐᐃᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᖏᓐᓂᓕᒫᕐᒥᓂ. ᑕᒃᑲ class 1 ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐊᑦᑐᐃᖃᔭᓚᖓᓐᓇᖅ, ᑕᑯᑐᐃᓐᓇᕈᓐᓇᓯᐊᖅᓱᑎᒃ ᐃᔨᓐᓅᕕᑦ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᔪᖃᖅᑐᕕᓂᐅᔪᖃᑦᓴᐸᑦ, ᕿᒥᕐᕈᑐᐃᓐᓇᓗᑐᑦᓯᐊᓗᑎᒍᓐᓇᓯᐊᖅᑐᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᒃᑲ ᓄᓇᕗᒻᒥᓘᓐᓃᑦ, ᓄᓇᕕᒻᓘᓐᓃᑦ ᐃᒪᕐᕕᖏᓐᓂ, class 1-ᒥ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᐱᑖᖅᑳᕆᐊᓖᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑳᕆᐊᓖᑦ ᐳᓚᕋᕈᒪᔪᕕᓂᐅᑦᓴᓂᕈᑎᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᓚᐱᑕᐅᒋᐊᖃᙱᑐᓄᑦ ᓄᓇᓄᑦ, ᕿᒥᕐᕈᕆᐊᖅᑐᕈᒪᒐᔭᑦᓴᓂᕈᑎᒃ class 1-ᒥᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒥᑦ permit-ᒥᑦ ᐱᑖᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᓄᓇᕕᒃ ᐃᒪᕐᕕᖓᓂ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᒪᔪᖃᖅᑐᕕᓂᐅᔪᖃᑐᐊᖅᐸᑦ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐳᓚᕋᕐᓂᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᑕᐅᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓚᖓᔪᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕋᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓚᖓᔪᖅ March 31-ᒥ, ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᓯᐊᖄᕆᐊᓖᑦ ᑐᓂᔭᐅᓗᑎᓪᓗ March 31-ᖑᓚᐅᖅᑎᓇᒍ, 45 days-ᓂᓪᓗ ᐅᓪᓗᖁᑎᖃᖅᑎᑕᐅᓚᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᑎᒃ ᒪᓂᔭᐅᓗᑎᒃ, ᑖᕗᖓ ᐳᓛᕆᐊᓛᕈᒪᕗᒍᑦ ᓚᔪᓂᒃ ᒪᓂᔨᑦᓯᐊᓗᑎᒃ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᐅᔭᐅᓛᕋᒥᒃ June-ᒥᓘᓐᓃᑦ, July-ᒥᓘᓐᓃᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᑎᒍᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᕈᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ. ᑕᐃᒪᙵᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓕᕆᓂᕐᒥ ᐳᓚᕋᖅᑐᓕᕆᔩᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓂᔨᑦᓯᐊᖃᑦᑕᖏᓐᓇᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓚᖓᒻᒥᔪᐃᑦ ᐳᓚᕋᙱᓂᕐᒥᓂᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᓄᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕕᙵᖏᓐᓇᓚᕿᓲᖑᔪᒍᑦ ᓄᓇᕕᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕗᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᒪᓕᒐᕆᓚᖓᔭᖏᓐᓂᒃ March 31st-ᖑᓚᐅᖅᑎᓇᒍ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓪᓚᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ permit-ᓂᒃ ᐱᑖᕈᒪᔪᕕᓂᐅᑐᐊᕈᑦᓯ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑐᓴᕐᕕᖃᕈᒪᑐᐊᕈᑦᓯ, ᑖᒃᑯᓄᖓ emails-ᖏᓐᓄᑦ ᐊᓪᓚᕕᖃᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔪᓯ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᓯᒻᒥᔪᐃᑦ, ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᓯᒻᒥᔪᑦ, ᓄᓇᕗᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᕕᖓᓂᑦ, Nunavut Arctic College-ᓚᔭᐅᓲᒥᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᖓᓂᑦ, ᓄᓇᕗᒻᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᖃᓲᖑᒻᒥᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒪᕐᕕᖏᓐᓂᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᓄᐃᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓇᒍ ᑖᓐᓇᓕ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑦᓯᓂᕐᒥᑦ 1920s-ᒥᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᒥᐅᑕᐅᙱᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᓇᑕᒥᐅᖑᙱᑐᐃᑦ, ᕿᒥᕐᕈᕆᐊᖅᑐᑐᐃᓪᓘᓐᓃᑦ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐅᓚᐱᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᙱᒻᒪᑕ, ᑎᑭᓯᖏᓐᓇᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᑦᑕᙱᒻᒪᑕ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᑐᖃᐃᑦ ᐊᑐᖅᓱᒋᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐱᖁᔭᐃᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᓄᐊᖓᔪᐃᑦ ᒪᓕᑦᑕᐅᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ, ᒪᓕᒐᑐᖃᕐᒥᒃ ᐊᑐᓲᖑᔪᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓄᑦ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᕋᓱᐊᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᖄᖅᓱᑕᓗ ᖃᓄᐃᓘᕐᓂᐊᒪᖔᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᑦᓯᐊᓚᖓᒻᒪᖔᑕ ᓲᓱᑦᓴᓯᐊᕐᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᓴᓚᖓᔭᒥᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᐃᓕᖅᑯᓯᖓᓂᒃ ᓱᔪᐃᕋᓱᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᓄᕐᓘᓐᓃᑦ, ᖃᓄᓪᓚᒃᑲ, ᖃᐅᔨᓴᑦᓯᐊᖄᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ. ᑖᓐᓇᓗ marine research, ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅ ᐃᒪᕐᕕᒥ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᖏᓐᓇᓲᖑᒻᒥᒪᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᖃᐅᔨᓴᓚᖓᑐᐊᕈᑎᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᕈᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓄᑦ, ᓄᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ, ᕿᓚᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ, ᐃᒪᕐᕕᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ, ᖃᐅᔨᓴᕈᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑳᕆᐊᓖᑦ. ᐃᓚᐃᒍᑎᑦᓴᔭᖅᑖᓗᑎᓪᓘᓐᓃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕆᐊᓖᑦ. ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᖅᐸᑕ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᑐᐊᒐᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᖅᐸᓘᓐᓃᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᓴᐅᑏᑦ ᖃᓄᐃᑦᑐᑐᐃᓐᓇᑎᒎᓲᖑᒻᒪᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᒍᑎᒋᖃᑦᑕᕋᔭᖅᑕᖏᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᒪ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᑎᑕᐅᒍᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᔪᐃᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᔪᕕᓂᐅᑐᐊᕈᑎᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕈᓐᓇᕆᐊᓖᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕈᑎᒋᕋᔭᖅᑕᖏᑕ ᒪᓕᒐᖏᓐᓂᑦ ᒪᓕᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒥᓱᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇ ᒪᓕᑦᑕᐅᒍᓐᓇᒥᔪᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖁᔭᓕᐊᕕᓂᕗᑦ, ᒪᓕᑦᑕᐅᒍᓐᓇᓯᐊᒥᔪᑦ, ᑕᒃᑲ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑕᐅᓕᕐᒥᔪᐃᑦ ᐸᓂᖅᑎᑕᐅᔭᙳᐊᒥ. ᑕᒃᑲ ᓄᓇᒥᓪᓗ ᐃᒪᕐᕕᒥᓗ ᑕᑯᒍᓐᓇᑐᑎᑦ ᐸᓂᖅᑎᑕᐅᔭᙳᐊᖓᓂᑦ. ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑐᕕᓃᑦ 40% ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᓱᑎᑦ ᑲᓇᑕᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᓂ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᑐᕕᓃᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᒻᒥᔪᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕗᒻᒥᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᑦ ᖃᐅᔨᓴᕈᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑐᕕᓃᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᓐᓄᐊᓛᖓᙱᑦᑐᐊᖅᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕈᑎᒋᕈᒪᔭᖏᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᑦᔨᐅᙱᑦᑑᒻᒥᔪᖅ. ᐅᑑᑎᒋᓗᒍ ᑕᒐ ᑲᔪᓯᕈᓐᓇᖃᑦᑕᕋᔭᕐᒪᑕ ᐊᐅᓚᑕᐅᓪᓗᒃᑯᐊᐱᒍᓐᓇᐃᓗᑎᒃ. ᑕᒃᑲ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᖅᑎᕆᔨ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᕐᓂᓗ ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒥᒻᒪᑕ ᑐᑭᑖᕈᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᓛᖓᔪᖅ ᐃᒫᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕆᓛᖓᒻᒪᖔᑦ, ᖃᐅᔨᓴᕈᓐᓇᐅᑎᑖᓛᖓᒻᒪᖔᑦ ᓚᖓᙱᒻᒪᖔᓪᓘᓃᑦ. ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᑲᒪᔨᒻᒪᕆᒻᒧᑦ ᓯᕙᓂᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔪᖅ, ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᖃᕈᓐᓇᓯᐊᕐᒥᔪᓪᓘᓃᑦ, ᐊᓪᓚᕕᖃᕐᓗᓂᓘᓃᑦ. ᑕᒃᑲ ᐊᖏᖅᑕᕕᓂᐅᑐᐊᖅᐸᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᒃ ᐱᑖᕋᓲᕆᐊᖃᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᔭᕐᒥᔪᑎᑦ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᐱᓂᐊᕐᓂᖃᕈᒪᕆᐊᖅᑐᕕᓂᐅᑐᐊᕈᕕᑦ, ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕆᐊᑐᙱᑦᑐᑎᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᒃ ᐱᑖᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᑎᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒐᖃᓲᖑᒻᒥᔪᐃᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ. ᐊᓱᐃᓛᓗ ᑖᓐᓇ NRI ᓄᓇᕗᒻᒥ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᕋᓱᐊᕐᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᑕᐅᕆᐊᖃᓲᑦ, ᓱᖃᑦᓯᔪᖃᓛᖓᑐᐊᖅᐸᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᖃᕐᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᓇᒃᑯᓄᑦ ᐊᐃᖅᑳᕆᐊᖃᕐᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑭᓇᒃᑯᓄᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕆᐊᖃᕋᔭᕐᒪᖔᖅᐱᑦ, ᑖᓐᓇ ᓴᖅᑭᑎᑕᐅᓕᕐᒥᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᑕᒐ ᐃᓂᓪᓚᖓᔪᖅ. ᑭᓇᒃᑯᓄᓪᓗ ᒪᓂᔨᕋᔭᕐᒪᖔᕐᒥᒃ ᑲᒥᓱᓇᒃᑯᖏᓐᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓂᔭᐅᙱᓂᖓᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᐅᐸᑦᑕᐅᖄᕆᐊᖃᓲᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒐ ᐊᐃᑦᑐᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᒻᒥᓕᖅᑐᑦ Scientists Act ᐱᖁᔭᖏᓂᒃ 2015 to 2025-ᒥ ᐱᑎᓪᓗᒍ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᐊᐃᑦᑐᑕᐅᓲᑦ, ᓯᕗᓪᓕᐹᖏᑦ ᐅᓄᕐᓂᐹᑦ ᐱᔭᕆᐊᑐᓂᖅᐸᐅᓲᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᓛᖓᓕᑐᐊᕐᒪᑕ ᐃᓗᓯᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐃᓄᓕᕆᓂᕐᒥᓗ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒪᑕ ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᑰᖅᑐᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ 2021 to 2025 ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅ ᑕᒐ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐃᒪᕐᕕᓕᕆᓂᕐᒥ. ᑖᓐᓇᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᒻᒥᔪᖅ ᑭᓇᒃᑯᓄᑦ ᐊᓪᓚᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑦᓯ ᑐᓴᕐᕕᖃᕈᒪᕋᔭᑐᐊᕈᑦᓯ ᓄᓇᕗᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᖓᓄᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᑎᒥᐅᔪᒨᓯ ᐊᓪᓚᕕᖃᕈᓐᓇᓯᐊᖅᑐᓯ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᒪᑦᓴᓂᕈᑦᓯ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᕐᓂᕈᑦᓯ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᐅᑯᐊ ᑕᒃᑲᕙᓪᓗᐃᑦ ᑐᓴᖅᑕᐅᖁᔭᕗᑦ. ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᑎᐅᖃᑕᐅᒻᒥᔪᑦ ᓄᓇᕕᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᕈᑎᖓᓄᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᕕᖓᑐᒍᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᖏᓐᓄᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓂᔨᓲᖑᑦᓱᑕᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᒃ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᓂᓪᓗ ᒪᓂᔨᓲᖑᑦᓱᑕ. ᓇᑯᕐᒦᒻᒪᕆᐊᓗᒃ, ᐱᕕᑦᓴᑭᑦᑐᐹᓘᑦᓱᑕ ᐅᖄᕋᑦᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐃᒍᓐᓇᑦᓯᐊᖅᑐᓯ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᖅ, ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᐅᖄᕈᒪᓕᑐᐊᕈᑦᓯ ᐱᒍᓐᓇᑦᓯᐊᖅᑐᓯ, ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᐅᖄᕈᓐᓇᑦᓯᐊᖅᑐᓯ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᑭᓇᒃᑯᓗᑭᐊᖅ. ᐊᒥᓱᐊᓘᕋᑖᕋᑦᓯ. There were many of you, sorry. Natalie. ᐊᒥᓱᐊᓘᕋᑖᕋᑦᓯ, ᐃᓛᓃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᓇᑯᕐᓴᕕᖓᖁᖓ. ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᒻᒪᑕ ᑕᒪᑦᓱᒧᖓ ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᓴᐃᓂᖃᑕᐅᓯᒪᓪᓚᕆᑦᓱᑎᓪᓗ ᐃᓂᓪᓚᑎᓯᒪᔭᖏᓪᓗ ᐃᓕᑦᓯᕕᑦᓴᐅᒍᓇᐅᓂᖏᑦ ᐃᑉᐱᓇᕐᒪᑕ. ᑭᓇᑐᐃᓐᓇᖅ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᖅᑐᖃᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓄᑦ, ᓈᑎᓕᒃᑯᓄᑦ. Are there any questions? Government of Nunavut is a stakeholder in the NILCA agreement. ᐅᖄᕋᑖᒥᓂᒃ ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᐅᖄᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᑦᑐᐊᓘᒻᒪᑕ ᐊᑎᓕᐅᖅᑎᐅᓯᒪᑦᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᓄᑦ, ᐸᕐᓇᓂᕐᓄᐊᖓᔪᓄᑦ ᐃᒪᕐᕕᓕᕆᓂᕐᒥ, ᐊᐱᖅᓱᑐᖃᕈᒪᑐᐊᖅᐸᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᑐᖃᓕᕐᒥᔪᖅ. ᑕᒃᑲ ᓈᑎᓕᓪᓗ, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᖏᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓐᓂ, ᑕᐃᑲᓂ, ᑖᕙᓂ, ᐅᖃᐅᓯᑦᓴᓖᑦ ᐅᖄᕈᒪᔪᐃᑦ ᐱᔪᙳᐊᕌᓘᒐᓗᐊᕐᒥᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐅᓇ, I have a trivia. Time for trivia. ᓇᓚᐅᑦᓵᓯᒻᒥᒐᑦᑕᐃ. ᐊᑏ. ᓵᓚᖃᕈᒪᐹ. ᐊᑏ, ᓵᓚᖃᕋᓱᓚᐅᕐᓚᖓᐃ. I need to see the ᐊᑏ, ᖃᓪᓗᓈᑦ, ᐊᑏ, ᐃᓵᖅᑳᓂᖅᐹᖅ ᑭᐅᓚᖓᔪᖅ. ᓵᓚᖃᓂᐊᕋᕕᑦ Janelle ᑖᕙᓃᒻᒪᑦ ᓵᓚᖃᕈᒪᑐᐊᕈᕕᑦ ᓵᑦᓴᐅᑎᒋᐊᐱᓚᖓᕗᑎᑦ. ᑕᒃᑲ. ᓱᓇᐅᕚ ᐊᑎᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᒪᕐᕕᒥ ᐅᒥᐅᔭᕐᒦᑦᑐᖅ? ᐊᑏ ᐃᓵᑦᑐᖃᖅᐳᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᑐᓴᒃᑭ Billy. Billy Palliser ᓵᓚᓕᒃ. Richmond Gulf-ᓚᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᑕᓯᐅᔭᖅ-ᓚᔭᐅᓕᖅᑐᖅ. ᖃᐅᔨᒪᓪᓗᑐᑦᓯᐊᑎ, ᑲᙳᓱᓴᐱᓕᐅᒪᑦᓱᑎᒃ ᑕᒻᒪᓚᖓᖅᑰᕋᒫᖅᓯᒪᕙᓗᑦᓱᑎᒃ, ᐃᓵᑲᐃᓐᓇᙱᒻᒪᑕ ᐊᒥᓱᑦ. ᓴᐱᕋᓗᐊᕈᑦᓯ, ᐆᑦᑐᖃᑦᑕᓚᐅᕈᑦᓯ. Salamiva, I'm gonna be looking at you now, ᐊᑏᓗᐃ. Akpatok Island, ᓱᓇᐅᕚ ᑖᓐᓇ ᐊᑎᖓ? Akpatok, English name. Salamiva. ᐃᓵᓯᒐᕕᑦ, Akpatok. ᓱᓇᐅᕚ ᐊᑎᖓ? Murre. Salamiva ᐅᐃᑖᓗᑦᑐᖅ. Oh, I misunderstood. A bird. What is the appak's name in English? ᑕᐃ, ᐅᕙᖓ. Murre. Thick-billed murre. Arctic thick-billed murre. I forgot your name. ᐊᑏᑦ ᐳᐃᒍᖅᑕᕋ, Kathy. Janelle ᐅᐸᓕᕈᒃ. Now we'll know. ᒥᐅᖑᓲ, ᒥᑎᖅ ᑎᒻᒥᐊᒧᑦ, the thick-billed murre. 600,000 ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᐃᑦ ᑖᕙᓂ ᕿᑭᖅᑕᒦᒍᓐᓇᑐᐃᑦ ᐊᑉᐸᑑᒥ, ᐊᖏᓂᖅᐸᐅᖃᑕᐅᔪᐃᑦ ᓯᓚᕐᔪᐊᓕᒫᑦᓯᐊᒥ, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓴᐃᓐᓇᐅᖃᑎᒌᑦᓱᑎᒃ. A fun fact, over 600,000 pairs of these birds, which means about 1,200,000 birds rest on the island's ledges, making it one of the largest islands in the world. 1.2 billion. ᐃᒻᒥᓂᒃ translate-ᖃᑦᑕᕋᒪ. ᐅᓚᐱᖓᓕᕋᒪ. Government ᓄᓇᕗᒻᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᓯᒥᔪᑦ. NILCA ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖄᓯᒥᔪᑦ. ᑐᓄᔭᐅᖃᑦᑕᕐᖓᑕ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒥ ᐳᓚᕋᑦᑏᑦ. Tourism cruise. ᐄ. ᓂᐅᒐᐃᒻᒪᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖃᖃᑦᑕᖅᐹᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒥᒃ ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᒻᒪᖔᑕ? ᓇᑯᕐᒦᒃ Kathy, ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓂᒃ ᐊᐱᖅᓱᑕᐅᒍᒪ. ᑕᕝᕗᖓ ᓂᐅᑦᓯᐊᕋᓗᐊᖅᐹᑦ? ᓂᐅᒋᐊᖃᙱᑕᒥᓄᑦ ᓂᐅᔪᖃᓚᐅᓚᓲᖑᔪᑦᓴᐅᒻᒪᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. So, I think there's one of you nodding. I think your name is Ashley. Can you please come to the podium there? I think you got the gist of the question. Thank you, Kathy. So, in terms of cruise ship visitation to heritage sites, ᐳᓚᕋᖅᑐᓕᕆᓂᐅᑉ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐳᓚᕋᓚᖓᓕᑐᐊᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ heritage sites-ᓚᔭᐅᔪᐃᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᕆᐊᓖᑦ ᓄᓇᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕆᐊᖃᓲᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑎᒥᒃ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓚᖓᔪᒥᒃ. ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᓇᒧᑦ ᓄᓈᑐᐊᕐᒪᑕ ᕿᒥᕐᕈᕆᐊᖅᑐᓯᑦᓱᑎᒃ, ᒪᓕᑦᑕᐅᓯᐊᓲᑦ, ᐅᐸᕆᐊᖃᙱᑕᖏᓐᓄᓪᓗ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᑦᓯᐊᓲᖑᑦᓱᑎᒃ ᑕᐃᒃᑯᐊ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᓱᑎᒃ ᐱᓱᕐᕕᐅᕈᓐᓇᑐᓪᓘᓃᑦ, ᐱᓱᕐᕕᐅᕈᓐᓇᙱᑦᑐᓂᓪᓘᓃᑦ, ᐅᐸᑦᑕᐅᕈᓐᓇᙱᑦᑐᓂᓪᓘᓃᑦ ᒪᓂᔨᓲᖑᒻᒥᓱᑎᒃ. ᑕᐃᓐᓇᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑐᕕᓂᖅ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᓱᔪᐃᔪᕕᓂᐅᑕᐅᖅᐸᑕ ᑕᐃᑲᓂ ᐳᓚᕋᖅᑐᓕᕆᔩᑦ, ᐅᖃᕈᑕᐅᑦᓴᖁ ᑖᒃ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᓯᑦᔨᓂᙱᑐᐊᖅᐸᑕ, ᐃᓛ, ᐊᓯᑦᔨᑐᐃᕈᓐᓇᓯᓂᐊᕋᑦᑕ ᐳᓚᕋᖅᑐᓕᕆᓂᕐᒧᐊᖓᔪᓂᑦ. ᑖᓐᓇ ᑭᐅᔭᐅᕕᑦ? Thank you for asking. Thank you, Ashley, for answering. Thank you. ᐊᐱᖅᓲᑦᓴᑦ. Questions to the Government of... These are the types of questions we're really excited about, Kathy and everyone else. Your inquiries will allow a lot of us to learn so much more, who the partners are and the stakeholders are. ᐊᐱᖅᓲᑦᓴᖃᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑖᕙᓂ ᖁᑉᐹᓂ ᖃᕆᐊᕐᒥ ᐊᐱᕆᔭᐅ ᐱᓇᐅᓯᑕᖃᕐᒥᔪᑦ ᑖᕙᓂ ᑐᑭᓯᒋᐊᕆᐊᓪᓚᕈᒪᒍᑦᓯ, ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᓪᓚᕈᒪᒍᑦᓯᓗ. Now the next presentation is one of the stakeholders. ᑖᒃᑯᓂᖓ NILCA-ᒃᑯᓄᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᑎᐅᖃᑕᐅᒻᒥᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᔭᑦᓴᕆᓲᖑᒻᒥᔭᒥᓂᒃ ᐅᖄᓯᒥᔪᑦ ᓄᓇᕗᒃᑯᓐᓂ. Jeff Hart ᐊᒻᒪᓗ Michelle Claire Roy ᐅᖄᓯᒥᔫᒃ. Jeff Hart, ᖃᐃᓕᕐᒥᕆᑦᑎᒃ. ᐅᖄᓯᒥᔪᐃᑦ ᖃᓄᓪᓗᐊᑎᒋ ᐃᓚᐅᒻᒪᖔᕐᒥᒃ ᑕᒪᑦᓱᒧᖓ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒧᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᓂᕐᒥᓄᑦ. So you're That's a Government of Canada. Jeff Hart, ᐊᒻᒪᓗ Michelle-Claire Roy-ᒥ ᐃᓚᖃᕐᓗᓂ. ᐅᓇ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. Yeah. ᐅᓐᓄᓴᒃᑯᑦ Jeff Hart-ᖑᔪᖓ, ᓄᓇᒥ ᐊᑦᑕᑐᕐᓂᒧᑦ, ᐃᓛ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᐅᔪᖓ, ᐊᖏᔪᖅᑳᕆᔭᖁᖅ. Jeff Hart-ᖑᔪᖓ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᐅᔪᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᓄᓇᕗᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᑎᓂᒃ ᐃᖃᓗᓐᓂ ᐊᓪᓚᕕᖃᖅᓱᑕ. Michelle-ᖑᔪᖓ, ᓄᓇᒥ ᐊᑦᑕᑐᕐᓂᒥ ᐱᓇᓱᖃᑎᒐ, ᓯᕗᓪᓕᒥ ᑕᕝᕙᓃᖃᑕᐅᒋᐊᒥ ᐅᐱᒍᓱᑉᐳᒍᑦ. ᐅᓪᓗᒥ ᐅᖄᒋᐊᖅᑐᓯᒪᔭᑦᑎᓂᒃ, ᑲᑎᓯᖃᑦᑕᕆᐊᒥ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᑲᑎᙵᒋᐊᖅᓯᒪᔪᓂᒃ. ᑖ, ᑭᒡᒐᑐᕋᑦᑕ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᓱᑕ. Jeff ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑰᓚᔭᐅᓲᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᓄᓇᕕᒃ ᑕᕆᐅᖓᓂ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓯᖏᑦ ᑭᒡᒐᑐᖅᓱᑎᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ, Jeff ᐅᖄᖅᑳᑲᐃᓐᓇᓚᖓᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑉᐸᐅᖓ ᓄᐃᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐊᑐᕐᓂᒥ ᓄᓇᒥ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᒥᑦᓵᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᒍᑕᐅᑦᓱᑎᒃ ᐊᐅᓚᑕᐅᒻᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᑦ ᒐᕙᒪᖏᑦ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᓄᓇᒥ ᐊᑦᑕᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᓲᕐᓗ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᔨᒻᒪᑕ ᓄᓇᒥ ᐊᑦᑕᑐᕐᓂᒥᒃ, ᐊᑐᕐᓂᒥᖏᓛᒃ. ᐱᖓᓱᐃᓕᖅᑲᖓᒻᒪᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐊᔾᔨᐸᓱᖏᓐᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓄᓇᙳᐊᖓ ᑕᑯᔭᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑭᖅᑕᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓴᓂᑭᓗᐊᖅ ᖃᓂᒋᔮᓂ ᕿᑭᖅᑕᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᕙᓂ ᐊᑯᑭᑦᑐᐃᑦ ᒥᑦᓵᓂ ᓄᓇᓕᖓᑕ, ᑖᓐᓇ Eeyou ᑕᕆᐅᖁᑎᖏᑦ James Bay-ᒥ, ᑖᕙᓂ ᐸᕐᓇᑕᐅᓲᖏᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐊᓪᓚᓄᑦ Eeyou-ᒥ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᓕᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑭᖅᑕᐃᑦ Hudson's Bay ᑖᕙᓂ ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᖅ ᓯᓈᓃᑦᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑭᓪᓕᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᑲᑎᙵᔨᖏᑦ ᐃᓛ ᑭᒡᒐᑐᐃᔪᑦ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂᑦ. ᐅᓪᓗᒥ ᐱᓇᓱᐊᓲᖏᓐᓂ ᐃᓚᐅᕕᖓ ᖃᓄᐃᓕᖓᒻᒪᖔᑕ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ. ᓯᕗᓪᓕᒥ ᑖᒃᑯᐊ, ᐃᓛ ᐃᓄᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᕆᓲᖏᑦ ᑲᓇᑕ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓪᓚᐃᑦ, ᐊᓪᓚᖓᔫᓚᔭᐅᓲᖑᖅᑰᒪᑕ Métis, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᒪᑭᒍᒪᓂᕐᒥᓂᒃ, ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᒪᓂᕐᒥᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᐃᓚᐅᒻᒪᑕ ᑖᓐᓇ ᑐᑭᑖᖅᑎᑐᐃᓐᓇᐅᖏᒻᒪᑕ ᐃᓄᑑᓗᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᖃᖅᐸᓪᓕᐊᓂᖏᓐᓂ, ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓂᖏᓐᓂᓗ ᑲᑎᙵᒋᐊᓲᖑᔪᒍᑦ ᑐᑎᒋᓗᒍ ᑕᒃᑯᖓ ᐃᖅᑲᐃᓯᒪᒐᑦᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ ᑲᒪᒋᓲᖏᑦ ᐱᑦᔪᑎᒋᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓕᐅᓚᖓᒍᑦᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑯᑦ, ᑖ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂ ᑕᒪᑐᒥᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᖅᑯᐃᒪᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕐᓂᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᐃᓐᓇ ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᑑᑎᔭᐅᒋᐊᖃᖅᓯᒪᔪᑦ ᕿᒥᕐᕈᓗᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᔪᓯᑎᒐᑦᓴᐅᒪᖔᑕ ᓱᖅᑯᐃᒪᑦᓯᐊᕋᓱᐊᕐᓂᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᔾᔪᑎᒋᔭᖏᑦ ᐃᑉᐱᒋᓗᒋᑦ. ᐸᕐᓇᒍᑎᒥᒃ ᓄᐃᑕᐅᔪᖃᖅᐸᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎ ᑖᓐᓇ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᕆᒐᔭᖅᑕᖓ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᐋᖅᑭᑕᐅᓯᒪᔪᖅ. ᐸᕐᓇᓯᒪ. ᑖᓐᓇ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᐃᑦ ᑐᖅᑲᑕᕐᕖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᖃᖅᑳᓯᒪᔪᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕐᓂᖅ. ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓲᕗᑦ ᑕᑯᔭᓯ ᑕᑉᐹᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᒐᑦᓴᓖᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓪᓚᕆᓲᕗᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑎᓪᓗᑕ. ᑖᑦᓱᒪ ᑐᖅᑲᑕᕐᕕᒥ minister ᓚᔭᐅᓲᖅ ᐱᓇᓱᐊᒐᑦᓴᖓ ᐊᔾᔨᙳᐊᖓ ᑕᑯᔭᓯ minister ᓚᔭᐅᓲᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑦ ᑖᓐᓇ Rebecca Chartrand ᓈᓚᒃᑲ ᓚᔭᐅᓲᖅ. ᑖᓐᓇ minister ᓄᓇᒥᒃ ᐊᑐᕐᓂᒥᒃ ᐊᖏᕆᐊᖃᓲᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᓚᖓᒍᓂ ᐃᓱᒪᖃᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᑭᕝᕕᐅᑉ, ᑭᓇᒃᑯᓕᒫᓂᒃ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᓂᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᓲᖑᒻᒥᔪᖅ ᑖᓐᓇ minister, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎ ᓄᐃᑕᐅᓯᒪᓕᖅᐸᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᑯᒋᐊᑦᓯᐊᓗᑕ ᑕᐅᑦᑐᖓ ᖃᓄᐃᓕᖓᒻᒪᖔᑦ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᓲᖑᒻᒪᑦ ᐊᑕᐅᓯᐅᙱᑦᑐᒥᒃ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᓴᐳᒻᒥᑦᓯᐊᕐᓗᑎᒃ, ᕿᒥᕐᕈᖃᑦᑕᓗᑎᒃ, ᑲᔪᓯᑎᑦᓯᒐᓱᐊᕐᓗᑎᓪᓗ ᐊᖏᕈᑕᐅᓯᒪᔪᒥᒃ. ᑕᑯᒋᐊᑦᓯᐊᕈᑦᑎᒍ ᑖᓐᓇ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ, ᓇᒦᑉᐱᑕ ᓱᑯᑦᓯᒦᑉᐱᑕ ᐃᓚᐅᓂᕗᑦ, ᑖᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᓂᒃ ᓄᐊᑦᓯᓗᑎᒃ. ᐅᓇ ᑕᒡᒐ ᐃᒪᐃᓕᖓᒐᔭᙱᒫᓚᒍᑎᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᖅᑳᕋᔭᖅᑐᖅ ᐸᕐᓇᒍᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᐱᕆᔭᐅᓯᒪᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒍᓐᓇᒥᔪᐃᑦ ᐃᑲᔪᕐᕕᒋᒍᓐᓇᑕᒥᒍᑦ, ᓄᐃᑦᓯᓲᖑᑦᓱᑎᓪᓗ ᐅᖄᔭᕕᓂᕐᓂᒃ, ᑲᑎᒪᓂᐊᕈᓯᕐᓂᒃ, ᑲᑎᒪᓂᕐᓂᒃ, ᑭᓇᒃᑯᓕᒫᑦ ᐅᖃᕐᕕᖃᖅᑎᑕᐅᑎᓪᓗᒋᓪᓗ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓗᑎᒃ. ᑖᓐᓇ minister ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᐃᓄᓕᕆᔨᑐᖃᒃᑯᓂ ᑖᓐᓇ minister ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᖏᖅᑕᐅᑉᐸᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᐸᕐᓇᓯᒪᐅᑎᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᓕᕋᔭᕐᒪᑕ ᒪᓕᓪᓗᑎᒃ ᐊᓪᓚᑕᐅᓯᒪᔪᖅ, ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᒪᓕᓪᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᓯᓂᒃ, license-ᑖᖅᑎᓯᓂᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒐᓚᓐᓂᒃ ᑐᓂᓯ. ᑕᐃᒪ ᐃᓚᐅᒍᒪᑦᓯᐊᑐᒍᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ ᐸᕐᓇᐃᑎᓄᑦ, ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥᒃ, ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᓂᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᑐᑭᑖᕋᓱᐊᖅᑐᒧᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᓄᑦ ᐃᓚᐅᔪᐃᑦ. ᐅᖃᕆᐊᓪᓚᐳᖓ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᖃᐃᖁᔭᐅᓯᒪᒐᑦᑕ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒥᒃ, ᐊᐱᖅᑯᑎᑦᓴᖃᕐᓂᕈᑦᓯ ᑭᐅᒐᓱᐊᕈᓐᓇᑐᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ Jeff Hart, ᑐᙵᓯᑕᐅᒐᓚᓕᒃ. Thank you. So we do have a lot of partners in this whole process. And the ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕋᑦᑕ ᓱᓇᓂᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒐᕙᒪᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᔪᐃᑦ ᓇᑯᕐᒦᑕᕗᑦ. ᐊᐱᕆᒍᒪᔪᖃᑲᓪᓚᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᑐᓄᑦ. MC. People have booths on the other side there, or is it another ᑖᕙᓂ ᐊᐱᖅᓱᒍᒪᔪᖃᕐᓂᐸᑦ ᐅᐸᒐᑦᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᕕᑎᒃ. ᖃᐅᔨᒪᐅᑎᕚᓪᓖᒍᓐᓇᕋᑦᑕ, ᐊᐱᕆᒍᒪᓂᕈᑦᓯ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓂᒃ, ᑐᑭᓯᒪᔭᒃᑯᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓅᓕᖓᔪᓂᒃ, MC-ᒧᓪᓘᓐᓃᑦ Jeff-ᒧᑦ ᐊᐱᕆᒍᒪᔪᖃᕐᓂᐸᑦ, Michelle, Claire, and Jeff, please don't be afraid to approach them, or they'll come to your table tomorrow. ᖃᐅᑉᐸᓘᓐᓃᑦ ᓵᖓᓅᕈᓐᓇᓛᖅᑐᓯ ᖃᐅᑉᐸᑦ. Give them a hand. Please welcome them once again. ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᐅᑉ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᕆᓯᒪᔭᖓᓄᑦ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᑦᑐᐃᑦ, ᓴᐃᓂᖃᑕᐅᓯᒪᓪᓚᕆᑦᓱᑎᓪᓗ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᓂᓪᓗ ᐱᔭᑦᓴᖃᒻᒪᕆᑦᑐᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒻᒫᖃᑎᒌᓕᐅᒥᒋᐊᖅᓱᒋᑦ ᑭᓇᒃᑰᒪᖔᑕ ᓱᓇᒥᓪᓗ ᐱᔭᑦᓴᖃᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓱᒧᑦ ᑖᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᓄᐃᓚᕿᓯᒪᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ ᓴᐃᓂᖅᓯᒪᔪᓐᓄᑦ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᑦᑑᒻᒪᑕ ᓄᐃᑦᓯᖃᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᐱᓇᓱᐊᕆᓕᖅᑕᖓᓂᑦ. ᐊᓱᐃᓛ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐱᓯᒪᓪᓚᕆᑦᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᓇᒃᑰᒪᖔᑕ, ᖃᓄᓪᓗ ᐱᑐᑦᓯᒪᒻᒥᒪᖔᑕ ᑕᒪᑦᓱᒧᖓ ᕿᑭᖅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᑕᕆᐅᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᑕᒻᒪᕆᐊᒥᒃ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᖓ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐅᒪᔪᐃᑦ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᑦᓱᑎᓪᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑭᓇᒃᑰᒪᖔᑕ, ᓱᓇᒥᓪᓗ ᐱᔭᑦᓴᖃᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᓪᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᒍᓐᓇᒪᖔᑕ, ᐃᓕᑦᓯᕕᒋᓂᐊᓕᕐᒥᒐᑦᑎᒋᑦ ᐊᒥᓱᐃᒍᒻᒪᑕ, ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐅᓂᒃᑳᖄᓯᔪᖅ, ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᓚᕗᑦ Nunavik Marine Region Impact Review Board. ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᓂᖓᓂ ᐃᒪᖅᐱᓕᕆᓂᖅ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᐃᒪᖓᓂᑦ, ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᑰᑦᔪᐊᒥᑦ Barry Ford. Do you have a PowerPoint? No, eh? Yes. Okay. Can we have the ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᓕᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᕿᒥᕐᕈᔩᑦ ᑲᑎᖓᔩᑦ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᓂ, Barry Ford ᑖᓐᓇ ᐅᖄᓚᖓᔪᖅ. No problem. And ᐱᒋᐊᕈᓐᓇᓯᕗᖓ, ᐅᖃᖅᑳᓗᖓ ᐊᑯᓂᑲᓪᓚᐅᓕᕐᒪᑦ ᑕᑯᓇ. ᕼᐋᑭᖃᑎᒋᖃᑦᑕᓲᕗᑦ ᓯᓚᒥ ᑰᑦᔪᐊᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᖃᑕᙳᑎᖏᑦ, ᓱᔪᖅ, ᐱᐅᒋᐅᑎᑦᓯᐊᙱᑐᑲᓪᓚᖅᑕᓱᒥᒃᓯ Barry Ford, ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᔪᖓ ᑕᒫᓂ. ᓱᕐᕋᑕᐅᓕᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓ, ᑲᑎᖓᔨᐅᖃᑕᐅᔪᒍᑦ, ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᔪᖓ, ᕿᒥᕐᕈᔨᐅᑦᓱᑕ, ᐃᑉᐱᒋᓯᒪᓕᖅᑕᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᑲᑎᖓᔩᑦ, ᑖᓐᓇ ᓄᐃᑎᓚᖓᔭᒃᑲ, ᑖᓐᓇ ᐊᒥᓱᓂᑦ ᓇᑭᑦ, ᑖᓐᓇ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑑᙱᒪᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖓ ᓄᓇᕕᐅᑉ, ᓄᓇᕗᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᒐᕙᒪᐃᑦ, ᓄᓇᕕᒃ, ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᒐᓚᒻᒥᒪᑦ ᐃᓂᓪᓚᓯᒪᓂᖓ ᓄᓇᕕᐅᑉ, ᓇᒻᒥᓂᖅ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᔭᐅᑦᓱᖓ ᐃᓕᑦᓯᕙᓪᓕᐊᖏᓐᓇᓲᖑᒻᒥᒐᒪ, ᐅᖄᔭᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᐅᔪᐃᑦ ᓱᓇᐃᑦ ᐱᑦᔪᑎᒋᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᔪᖓ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᐅᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ, ᐅᓪᓗᕈᒻᒥᑕᕐᓇᕇᖅᓯᒪᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑐᑭᓯᓇᔭᐅᑎᒐᓱᐊᓚᖓᕙᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ, ᑖᓐᓇ ᐊᑐᐊᖅᓯᓗᑕ ᑭᓯᐊᓂ, ᓄᐃᑎᒐᓱᐊᓚᖓᔭᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᕋᑕᙱᒪᑕ, ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᐊᕐᒪᑦ. ᓱᕐᕋᑕᐅᓕᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᖏᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ, ᑖᓐᓇ ᑲᑎᖓᔩᑦ ᕿᒥᕐᕈᖃᑦᑕᓗᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᖅᑕᐅᒍᒪᔪᐃᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᖃᑦᑕᓗᑎᒃ ᑕᒫᓂ ᓱᕐᕋᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᔭᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᖅᑕᐅᔪᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᓗᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᒍᒪᔪᐃᑦ ᕿᒥᕐᕈᖃᑦᑕᓗᑎᒃ, ᓱᕐᕋᐃᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᕆᒐᔭᖅᑕᖏᑦ ᐊᕙᑎᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᓐᓂᒃ, ᑐᐊᖅᐸᑕ ᖃᓄᐃᓕᖓᔪᒥᒃ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᒋᖃᑦᑕᓕᕐᓗᒍ minister-ᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑲᑎᖓᔩᑦ ᑐᑭᑖᕈᑎᕕᓂᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᐃᑦ ᑕᒫᓂ minister-ᒧᑦ ᐃᒪᐃᓕᖓᒐᔭᙱᒪᓚᖃᑦᑕᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᕈᑕᐅᔪᐃᑦ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᐃᑉᐱᒋᔭᖃᖅᓱᑕ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᓄᓇᙳᐊᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙᓂ ᐊᑯᓃᓗᐊᓚᖓᙱᑦᑐᖓ ᓄᓇᙳᐊᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐅᖃᕈᒪᑐᐃᓐᓇᑐᖓ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᓇᓗᓇᕈᓐᓇᒪᑦ ᐃᓂᓪᓚᑕᐅᓯᒪᓂᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖃᑦᑕᑐᐃᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇᕕᓪᓗ ᐊᓪᓚᐃᓗ Labrador-ᒥ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑭᓇᒃᑯᑦ ᑲᒪᒋᔭᖃᖅᐹᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᐅᒐᔭᖅᑐᖅ ᐱᔾᔪᑎᒋᓗᒍ, ᐱᓇᓱᐊᕋᓱᐊᖅᑕᐅᔪᖅ, ᐊᐅᓗᑕᐅᔪᖅ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᐅᑉ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕕᑦᑐᓯᒪᓂᖏᑦ ᓇᓗᓇᐃᖅᑎᓯᒪᒻᒪᑕ ᓄᓇᙳᐊᒥ ᑐᖑᔪᖅᑕᒥ ᑕᑯᔭᓯ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓ ᓄᓇᕕᐅᑉ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᖏᑦ, ᑲᒪᒋᔭᕗᑦ ᐃᓛᒃ, ᓱᕐᕋᑕᐅᓕᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᑕᐃᓐᓇ ᑲᑎᖓᔨᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ Eeyou ᖁᖅᓱᑕᖅ ᑕᑯᔭᓯ James Bay ᑖᕙᓂ ᐊᓪᓚᐃᑦ ᓄᓇᖓᓐᓂ ᓯᕿᓂᖅᐸᓯᖓᓂ ᑰᔾᔪᐊᕌᐱᐅᑉ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑐᖃᑦᑕᕐᓂᐅᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᖃᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᑦ ᑎᒃᑯᐊᓯᓯᒪᒻᒥᔪᑦ ᐃᑦᓯᕙᖃᑎᒋᓲᑦᑎᓂᒃ. ᓱᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒐᓱᐊᖅᑐᖅ, ᐃᒪᐃᓕᐅᕈᒪᒐᑦᑖᓚᒍᑕᐅᔪᖅ. ᐃᓚᐅᓯᒪᙱᓐᓇᒪ ᑖᓐᓇ ᕿᑭᖅᑕᓂᒃ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎ ᓄᐃᓯᑎᓪᓗᒍ, ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᑦᓯᐊᓯᒪᙱᒪᑦ ᑐᑭᑖᕈᑎᒥᒃ ᓄᐃᑦᓯᓚᖓᒍᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᑲᑎᖓᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᒪᖔᑕ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓲᕗᑦ, ᑖᓐᓇ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑦᓯᒋᒐᓱᐊᕐᓗᑎᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓗᑎᓪᓗ, ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᐊᖃᖅᑐᖃᖅᐸᑦ ᐋᖅᑭᒋᐊᕆᖃᑦᑕᓗᑎᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐅᖃᑦᑕᑐᖅ, ᑲᔪᓯᓚᖓᑉᐸᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ, ᑕᒡᒐ ᐊᖏᔪᑲᓪᓚᒥᒃ ᐃᓗᓕᓕᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒍᒪᔪᖅ, ᐃᒪᐃᓕᐅᕈᒪᒍᑕᐅᔪᖅ. ᑖᓐᓇ ᐊᖏᔪᑲᓪᓚᐅᒍᓐᓇᒪᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᐊᖏᔪᑲᓪᓚᒥᒃ ᐃᓗᓕᖃᕐᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᑲᑎᖓᔨᓅᖃᑦᑕᕆᐊᓖᑦ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᒐᔭᖅᑐᑦ ᑲᑎᖓᔩᑦ ᐅᕙᑦᑎᓄᑦ, ᑲᑎᖓᔨᐅᔪᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒐᕙᒪᒃᑯᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᙱᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᐊᓯᐊᓃᑉᐸᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖓᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᒐᔭᕋᑦᑕ, ᓲᖑᒐᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᒐᓱᐊᖅᑐᐃᑦ ᐃᒪᐃᓕᐅᕈᒪᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐸᕐᓇᐃᑎᓄᑦ ᑐᓂᓯᖅᑳᓲᖅ ᐃᒪᐃᓕᐅᕈᒪᓂᕐᒥᓂᒃ, ᒪᕐᕉᓂᒃ ᑲᒪᒋᔭᓖᑦ, ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐸᕐᓇᒍᑕᐅᓕᐊᖑᓯᒪᔪᒥᒃ, ᐊᖏᖅᑕᐅᓂᕆᒐᔭᖅ, ᑖᓐᓇ ᐱᒋᐊᑦᓯᐊᓂᐅᒐᔭᖅᑐᖅ, ᑖᓐᓇ ᓱᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᒪᒍᑕᐅᔪᖅ, ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᖅ ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᕿᒥᕐᕈᓱᑕ ᐸᕐᓇᒍᑕᐅᓕᐊᓯᒪᔪᒥᒃ, ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᕿᒥᕐᕈᒐᔭᖅᑐᑦ, 7.1-ᒥ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᑦᓯᐊᑐᖅ. ᑖᓐᓇ ᑐᑭᓯᓂᕐᓗᑕᐅᑲᓪᓚᓲᖑᒻᒥᒪᑦ, ᑐᑭᓯᔭᐅᑦᓴᐅᑎᒋᓲᖑᙱᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᔪᑦᓴᐅᒪᖔᑕ, ᐃᓚᐅᙱᑑᔪᑦᓴᐅᒪᖔᑕ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒐᓱᐊᕐᓂᖅ, ᑖᓐᓇ ᒪᓕᒋᐊᓕᓐᓂᒃ ᒪᓕᑦᓯᐊᕋᓗᐊᖅᐱᑕᖃᐃ ᐃᒪᐃᓕᐅᕈᒪᓂᑦᑎᓂᒃ ᖃᓄᐃᓕᐅᕈᒪᒍᑦᑕ. ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᑦᓯᐊᒥᔪᐃᑦ ᖃᖓᒃᑯᑦ ᐅᓪᓗᖏᑦ, ᑖᓐᓇ Darlene ᑖᕙᓂ ᑭᐅᒍᓐᓇᒥᒻᒪᑦ ᐊᐱᖅᑯᑎᑦᓴᖃᕐᓂᕈᑦᓯ ᐱᓇᓱᐊᓲᑦᑕ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᕈᒪᒻᒥᔭᕋ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᖓᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ, ᐅᓇ ᐃᓚᐅᒋᐊᖃᓗᐊᖅᑰᖏᑦᑐᖅ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒐᓱᐊᕐᓂᖅ, ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓲᖑᔪᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᒐᕙᒪᒃᑯᖏᓐᓂᒃ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᑕᕐᓂᒃ ᐊᕙᑕᒃᑯᓗ ᐃᓕᖅᑯᓯᓕᕆᔩᑦ, ᐃᓛᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᐃᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖅ ᐊᖏᖅᑕᐅᒻᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᖏᕐᕋᔪᓕᕆᔨᒃᑯᓄᑦ ᑲᓇᑕᒥ, ᑖᓐᓇ ᑕᕆᐅᑉ ᐃᖅᑳᒍᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᐅᑎᓂᒃ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ internet-ᖃᖅᑎᓇᒍ, ᐃᓛ ᑖᓐᓇ ᐊᑐᖅᑕᐹᓘᓲᖑᓕᕐᒪᑦ internet-ᓚᔭᐅᓲᖅ. ᑖᓐᓇ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ ᑐᓂᓯᖃᑦᑕᓲᑦ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᔨᓄᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᓐᓄᑦ, ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᑦᑕᐅᒍᒪᔪᖅ ᑐᑦᓯᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᑲᔪᓯᑎᑕᐅᓐᓂᕈᓂ 45-ᓂ ᐅᓪᓗᓂ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᑲᐃᓐᓇᕆᐊᖃᓲᑦ ᐊᒻᒪᓗ 15-ᓂ ᐅᓪᓗᓂ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᒋᐊᖃᓲᑦ 15 ᐅᓪᓗᐃᑦ ᐃᓗᐊᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᕌᒐᕆᓪᓗᐊᑕᖅᑕᖓ ᑖᑦᓱᒪ ᐱᒍᓯᕐᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐃᑦ, ᐃᓛ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓖᓪᓗ ᒪᓂᒥ ᔪᑦᓴᐅᒻᒪᑕ ᐊᑐᖅᓯᒪᔭᒥᓂᑦ ᐱᕚᓪᓕᑎᑕᐅᓗᓂᓘᓐᓃᑦ, ᐅᖃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᓲᕐᓗ ᓴᐅᓂᓪᓚᕆᒋᒻᒪᒋᑦ ᑖᑦᓱᒪ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᑕ, ᐅᑯᐊᓗ ᐃᓗᓕᖏᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑕᐅᓯᒪᔪᐃᑦ ᓯᕗᒧᐊᑦᑎᑕᐅᒍᓐᓇᒪᖔᑕ. ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅ ᕿᒥᕐᕈᓂᖅ ᑐᑭᑖᕈᑕᐅᒍᓂ ᑐᓂᔭᐅᖃᑦᑕᓲᖅ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᑎᑕᐅᔪᓄᑦ ᐱᓇᓱᕝᕕᓄᑦ, ᑐᓂᓯᙱᓂᕐᒥᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᕿᒥᕐᕈᓂᐅᑉ ᑐᑭᑖᖅᑕᐅᓂᖓ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᕕᒋᖃᑦᑕᑲᓐᓂᖅᓱᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᕕᖃᕈᓐᓇᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᑖᕈᑕᐅᓕᓲᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᑦᑕᐅᑦᓱᑎᒃ. ᖃᐅᔨᒪᔭᒃᑯᑦ ᐅᕙᖓ ᕿᒥᕐᕈᓂᖃᓪᓗᑐᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᑖᓐᓇ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑕᐅᓲᖑᒻᒥᓱᓂ ᑐᖅᑲᑕᐃᔨᒧᑦ ᑲᔪᓯᔪᑦᓴᐅᒪᖔᙱᒻᒪᖔᕐᓘᓃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᒪᖃᑦᑕᖏᑦᑐᖓ ᑕᐃᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑐᖅᑕᐅᓯᒪᖃᑦᑕᕐᒪᖔᑦ. ᑖᓐᓇ minister ᑐᖅᑲᑕᐃᔨ, ᐃᓛ ᑲᔪᓯᒍᓐᓇᓂᖓᓂᒃ ᐃᓱᒪᒋᔭᖃᕈᓂ ᑖᓐᓇ ᑐᓂᔭᐅᒍᓐᓇᓲᖅ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᑲᓐᓂᓂᐊᓕᖅᑎᓗᒍ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᒍᓐᓇᑐᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᔨᖏᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦᑕ ᑐᓂᓯᒍᓐᓇᓲᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᙳᑎᕋᑖᙱᓇᒃᑯ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᕈᑦᓯ. Closer. ᑐᓴᖅᓴᐅᓯᐊᕋᑖᙱᓇᒪ ᐃᓛᓂᐅᙱᑐᖅ. ᑖᓐᓇ, ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᔨ ᕿᒥᕐᕈᔨᖏᑦ, ᐃᓛ ᐸᕐᓇᐃᔨ ᑲᑎᖓᔨᖏᑦ ᑐᑭᓯᕙᓪᓕᐊᒍᑎᒋᕙᕋ, ᑕᒐ ᐱᓇᓱᐊᕋᑦᓴᖃᕐᓂᓴᐅᓯᓂᐊᖅᑐᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑏᑦ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ ᑐᓂᔭᐅᖃᑦᑕᕙᓪᓕᐊᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᒫᓐᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᕈᓐᓇᓚᖓᒻᒪᑕ ᐱᕕᖃᖅᑎᓯᓚᖓᒐᑦᑕ, Barrie-ᒧᓪᓘᓃᑦ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᕈᑦᓯ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖏᓐᓂ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᖃᓕᕈᓐᓇᑐᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᔨᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦᑕ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᕆᒻᒪᒍ, ᓱᓇᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ ᓱᕐᕋᐃᒍᑎᖃᙱᓂᖏᓐᓂᑦ, ᒫᓐᓇᒧᑦ ᑎᑭᑦᓱᒍ ᕿᒥᕐᕈᓂᖃᓪᓗᑐᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑐᐃᑦ ᑖᓐᓇ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᑎᖃᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ, ᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᒧᑦ, ᐃᓛ ᑖᓐᓇ ᐊᑕᖏᖅᑐᒥᒃ ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᓪᓗᑐᒋᐊᑐᙱᑐᖅ. ᑐᑭᓯᕗᖓ. ᑖᓐᓇ Barrie Ford ᐱᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᑕ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ. ᐃᓛ ᓴᓪᓗᒐᒪ, ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᑕ ᓱᕐᕋᑕᐅᒍᓐᓇᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖅᑐᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᔨᖏᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦᑕ, ᑖᓐᓇ ᕿᑐᕐᖓᑑᒐᒥ ᓂᑯᕕᖅᑲᐅᒪᖔᑦ ᐋᑦᓱᒃ, ᓂᑯᕕᑦᑎᓯᖃᑦᑕᑎᓪᓗᖓ. ᒫᓐᓇ ᕿᑐᕐᖓᖃᓕᕐᒪᑦ ᖁᕕᐊᒃᑯᑎᕙᕋ, ᕿᑐᕐᖓᓴᖃᒃᑲᓂᕐᒥᑦᓱᓂ. ᐊᓕᐊᒃᑯᑎᕙᒋᑦ, ᓇᑯᕐᒦᓱᒋᓪᓗ ᐱᕕᖃᑲᐃᓐᓇᕋᕕᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᖅᓱᑎᑦ. ᐅᓇᓗ, ᐅᓇ ᑐᖔᓂ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᓯᒻᒥᔪᖅ. ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᖓᔨᐊᐲᑦ ᑲᑎᖓᔩᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᕗᑦ ᑲᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᖁᒐᑦᑎᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᓯᒪᔪᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ. ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᕗᑦ Tommy Palliser ᐊᒻᒪᓗ Mark Basterfield. ᖃᑕᖏ. Thank you. Thank you. Tommy Palliser-ᐅᕗᖓ, ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᓂ ᑲᒪᔨᒻᒪᕆᐅᑦᓱᖓ. ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒐ ᑖᓐᓇ Mark Basterfield, Director of Wildlife Management. 2016-ᒥ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᙵᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᒃ ᑖᓐᓇᓗ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ, ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᑐᐃᓐᓇᐅᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓄᑕᕋᐅᓂᖅᓴᐅᑎᓪᓗᖓ, ᖀᖃᙱᓂᖅᓴᐅᑎᓪᓗᖓ. ᑕᐃᒪ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑖᖓᑐᕕᓂᐅᑦᓱᖓ ᑕᒪᓐᓇ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ. ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᑕᐅᓚᐅᕐᒪᖔᑦ, ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᑕᐅᓲᖑᒻᒪᖔᓪᓗ, ᖃᐅᔨᒪᓪᓗᐊᓗᐊᕐᓯᒪᙱᑐᖓ. ᑕᒡᒐ ᐊᒥᓱᑲᓪᓚᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓗᓕᖏᓐᓂᒃ ᐅᖄᓚᖓᔪᒍᒃ. ᐊᓪᓚᕕᖃᕐᓱᓄᒃ, ᐊᓪᓚᕕᖃᕐᓱᑕ ᐃᓄᑦᔪᐊᒥ. ᐅᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᕗᑦ Frankie Jean-Gagnon, Sarah Khan, ᐆᒪᔪᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᑏᒃ, Adamie Padlayat, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖑᕕᒑᐱᒃᑯᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓲᖅ, Wildlife Liaison Officer, Rynee Kokiapik, ᑖᓐᓇ Community Research Coordinator, ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥ ᑖᓐᓇ ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨ, ᐊᒻᒪᓗ Mary Mina, ᑭᕆᕗᑦ, ᐊᓪᓚᑎᕗᑦ, ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᖃᕐᓱᑕ Iola Metuq-ᒥᑦ, ᑐᖓᓕᖓ ᔩᐱᑎ Annahatak, ᐅᑯᐊ ᑲᑎᒪᔨᐅᖃᑎᖏᑦ Charlie Arngak, Paulu Palliser, Jimmy Akavak, ᑖᓐᓇ Jimmy Akavak ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓄᑦ ᑎᒃᑯᐊᑕᐅᒪᔪᖅ. ᐊᒻᒪᓗ Jean-Pierre Savard, Mike Hammill-ᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒃᑯᐊᑕᐅᒪᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐱᒋᐊᙵᑐᕕᓂᐅᑦᓱᖓ ᑖᓐᓇᓗ Mark-ᓗ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓄᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓗᐊᙳᐊᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ quota-ᓕᕆᓃᑦ ᑐᙵᕕᒋᔭᐅᕙᓪᓗᐊᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᓂᒃ ᑲᒪᒍᓰᑦ ᐃᓱᐃᑦᑑᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ, ᑕᒪᒃᑯᐊᓚᑲ ᐅᖄᓚᖓᔭᕗᑦ. ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓇᑦᓯᐊᖅ Planning Commission-ᑎᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ Impact Review Board-ᑎᑐᑦ ᐋᖅᑭᓯᒪᓂᖃᕐᑐᒍᑦ, ᑲᑎᒪᔨᖁᑎᖃᕐᓱᑕ, ᐱᓇᓱᑦᑎᖁᑎᖃᕐᓱᑕᓗ, ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᓂᒃ ᑖᒃᑯᓂᖓᓚᑲ ᐆᒪᔪᓂᒃ ᑲᒪᑦᓱᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ Mark ᐃᓗᓕᖏᓐᓂᒃ ᐅᖄᕇᑐᐊᕐᐸᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᓕᕆᒍᓰᑦ ᖃᓄᓪᓗᐊᑎᒋ ᐱᕙᓪᓕᐊᓯᒪᓚᐅᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᓪᓗᐊᑎᒋ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕕᑐᓯᒪᓚᐅᕐᒪᖔᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐅᖄᒐᓛᕐᓂᐊᕋᒃᑯ, ᑖᒃᑯᐊ Mark ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᓯᒪᔭᖏᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. You can go to the next slide, please. ᑐᖔᓅᕆᐊᕈᓐᓇᕋᕕᐅᒃ, ᒪᑉᐱᕈᓐᓇᕋᕕᐅᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖄᒍᑎᒋᕙᓪᓗᓯᑕᒃᑲ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᕗᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᓄᓇᑖᕐᓂᒧᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᑕ ᐊᑖᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᐃᒪᒐᓛᒃ ᐱᓂᐊᕐᑐᖓ, ᑖᓐᓇ ᑖᒥ ᐅᖄᑦᓯᐊᓂᐊᕐᑎᓗᒍ. ᑕᒃᑲᓂ ᐃᓛᒃᑰᖓᔪᖅ 5-ᒥ, ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᕐᐸᐅᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᐅᓯᒪᔪᖅ ᓇᓗᓇᐃᕐᓯᓯᐊᕐᒪᑦ ᐱᓇᓱᒍᑎᓪᓚᕆᕗᑦ. ᑕᒃᑲᓂ NMR ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᓂ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᒋᒻᒥᔭᕗᑦ ᑭᓪᓕᖃᕐᑎᓯᓂᖅ ᐊᖑᓇᓱᑦᑕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᑦ, ᐃᓛ ᐊᓐᓇᑕᐅᒍᓐᓇᑐᓂᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᓗᒋᑦ ᐊᓯᖏᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᔩᑦ, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐱᓇᓱᐊᕕᐅᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᔪᕿᒋᐊᖃᑦᑕᓗᑕ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒥᑦ. ᐊᖏᕈᑎᖃᖃᑦᑕᓲᖑᒻᒥᔪᒍᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂᑦ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᔪᓂᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, ᐆᒪᔪᐃᑦ ᐊᑦᑕᓇᕐᑐᒦᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓖᑦ, ᓄᖑᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᑐᓘᓐᓃᑦ ᓴᐳᒻᒥᒋᐊᕐᓱᒋᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐸᕐᓇᐃᒍᑎᓕᐅᓲᖑᑦᓱᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᔪᕿᒋᐊᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓲᖑᑦᓱᑕ ᐊᕙᑎᓕᕆᓂᕐᒥᑦ. ᑕᒃᑲᓂ ᑎᒥᐅᔫᑦᓱᑕ, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᔨᐅᑦᓱᑕ, ᐃᓚᖓ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᒐᑦᓴᕆᒻᒥᔭᕗᑦ. ᓱᓇᐅᕙ ᑖᓐᓇ ᒥᓇᐅᒥᑦᓯᒋᐊᕐᓂᖅ? ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᓐᓇᓗᒋᑦ Wildlife Fund, Greenpeace-ᑯᓘᓐᓃᑦ, ᑭᓯᐊᓂᓕ ᑕᒃᑰᓇ NILCA-ᑎᒍᑦ ᓴᓇᕐᕈᑎᖃᕐᑎᑕᐅᕗᒍᑦ ᓱᓇᐅᓂᖓ ᑖᑦᓱᒪ ᒥᓇᐅᒥᑦᓯᒋᐊᕐᓂᐅᑉ ᓇᓗᓇᐃᕐᓯᒪᑦᓯᐊᓱᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᐃᕐᑕᐅᓯᒪᙱᑐᖅ, ᑕᒃᑲᓂ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓪᓗ ᓇᓗᓇᐃᕐᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᒥᔪᑦ ᖃᓄᖅ ᓱᓇᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᒐᑦᓴᖃᕐᑎᑕᐅᒻᒪᖔᑦᑕ ᐃᓗᐊᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᑎᓯᒐᓱᒃᑲᑦᑕ ᐆᒪᔪᕐᓂᑦ ᐊᖑᓇᓱᑦᑕᐅᒍᓐᓇᓯᐊᖁᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᓇᔪᒐᖏᑦ ᓴᐳᒻᒥᖃᑦᑕᓲᕗᑦ, ᐅᑎᕐᑎᒋᐊᖃᑦᑕᓱᒋᓪᓗ ᐆᒪᔪᖃᕐᕕᐅᓲᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᐃᓪᓗᑐᒋᐊᕈᑎᒋᒻᒥᓱᒍ ᐃᓛᒃᑰᖓᔪᖅ 5 ᐊᑖᒍᑦ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᐃᒪᖁᑎᖓᓂ, ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅ ᐃᓛ ᐃᑲᔪᕐᓯᒍᑎᑦᓴᐃᑦ, ᓲᕐᓗ ᐆᒪᔪᐃᑦ, ᐃᓕᑕᕆᓗᒋᓪᓗ ᓄᓇᒥ ᐊᑐᖃᑦᑕᓲᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓄᐃᓪᓗ ᑐᑭᓯᒪᓂᖏᑦ ᐆᒪᔪᕐᓂᑦ, ᐃᓕᑕᕆᓗᒋᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᔭᖃᕐᑐᑦᓴᐅᓂᖏᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐆᒪᔪᕐᓂᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᖃᑦᑕᓂᕐᒥᑦ. ᐅᑯᐊᓗ ᐃᓛᒃᑰᖓᔪᖅ 5-ᒥᑦ ᑐᕌᒐᕆᔭᕗᑦ, ᑕᒃᑲᓂ ᓄᓇᕕᐅᑉ, ᐃᓛ ᑖᓐᓇ NILCA ᐅᕙᑦᑎᓂᑦ ᑎᓕᓯᒪᔪᖅ ᐊᑐᓕᕐᑎᓯᒋᐊᖃᕐᓂᑎᓐᓂᑦ ᓄᖑᐃᓐᓇᑎᑦᓯᑕᐃᓕᓂᕐᒥᑦ ᑐᙵᕕᖃᕐᑐᒍᑦ, ᑐᙵᕕᓕᐅᕐᓯᒪᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᓂᖏᑦ ᐊᖑᓇᓱᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓂᕐᒧᑦ, ᖃᐅᔨᒪᒐᓱᐊᕈᒪᒍᑦᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖏᑦ ᒪᓕᑦᑕᐅᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᒋᐊᕈᒪᑦᓱᑕ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᒍᓯᖏᓐᓂᑦ. ᖃᐅᔨᒪᒍᒪᒻᒥᓱᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ, ᐃᓛ ᓇᐅᑐᐃᓐᓇᐃᑦ, ᐃᓄᓕᒫᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖁᓗᒋᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᑐᕐᓂᖃᑦᓯᐊᑐᓂᒃ ᑎᒥᐅᔪᖃᖁᔨᒻᒥᒐᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ NILCA-ᒥᑦ ᐊᒧᔭᐅᓯᒪᔪᑦ ᐅᖃᐅᓯᖅᑕᖏᑦ, ᑖᓐᓇ ᑐᓂᒃᑲᓂᓕᕐᒥᒐᒃᑯ ᑖᒥᒧᑦ, ᖃᓄᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓚᕆᓲᖑᒻᒪᖔᑕ ᑐᓴᖅᑎᓯᒍᑎᖃᕐᓂᐊᑎᓪᓗᒍ. ᑕᒪᓐᓇ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᑲᓪᓚᐅᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐆᒪᔪᓂᒃ ᐊᑐᓲᒐᑦᑕ ᐃᓅᑦᓱᑕ, ᐊᓐᓄᕌᕆᑦᓱᒋᑦ, ᓂᕿᒋᑦᓱᒋᑦ, ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᖑᐊᕋᑦᑕ ᐆᒪᔪᖁᑎᑦᑎᓂᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᙵᕕᒋᑦᓱᒍ, ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐃᒻᒥᓂᕿᐅᓪᓗᑎᒃ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑕ ᐃᓱᒪᑦᓯᐅᒋᓐᓇᖅᑕᓲᒐᑦᑕ ᑕᐃᒪᙵᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᒐ ᐋᖅᑭᓱᖅᓯᒪᓕᖅᑕᕗᑦ ᐅᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐱᐅᓯᑐᖃᑦᑎᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐆᒪᔪᓂᒃ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑕ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᙵᕕᒋᒐᓱᐊᓲᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᕕᒑᐲᑦ, ᐊᖑᕕᒐᐃᓪᓗ, ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑲᒪᖔᖁᑦᓱᒋᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒑᐱᓐᓂᒃ ᐱᓕᐅᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᐃᑲᔪᖅᓯᒐᓱᐊᓲᒍᔪᒍᑦ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ. ᑕᐃᒪ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᐊᖑᕕᒐᐃᑦ, ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᒋᐊᖅᑳᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᖓᑖᓅᕆᐊᖃᖅᐸᑦ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᐃᑲᔪᕋᓱᐊᓲᒋᒻᒥᔭᕗᑦ ᑲᒪᒐᓱᐊᖅᑎᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᖓᑖᓅᕆᐊᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊᓚᑳᑦ quota-ᓕᕆᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ quota-ᐅᙱᑐᓄᑦ ᒪᓕᒐᖃᕐᓃᑦ ᓄᐃᕙᓪᓕᐊᒐᓱᐊᒋᐊᓲᕗᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓗᑐᕆᐊᖃᑐᐊᖅᐸᑦ quota ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᓪᓕᐹᑦᓯᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᒪᓕᒐᖁᑎᒋᒐᓱᐊᓲᒍᓕᖅᑕᕗᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᓲᓇᑕᑲᓪᓚᐅᓲᒍᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ ᓯᕗᓪᓕᒥ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊᓚᑳᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᒐᓱᐊᓲᒍᓕᖅᑕᕗᑦ ᑕᕆᐅᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᓂ, ᓄᓇᓖᑦ ᖃᓄᖅ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᕐᒪᖔᑕ. ᑕᐃᒪ ᐅᖓᑖᓅᕆᐊᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᓄᓇᕕᓕᒫᖅ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑎᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑲᔪᖅᓯᒐᓱᐊᓲᒍᑦᓱᒋᑦ ᑲᒪᒐᓱᐊᖅᑎᓗᒋᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥ. ᑕᐃᒪᐃᓗᑐᕆᐊᖃᑐᐊᕈᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ ᑕᕆᐅᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑰᔪᒍᑦ ᑲᒪᖔᕋᓱᐊᓯᓂᐊᓕᕋᑦᑕ ᑕᐃᒪ. ᑕᐃᒪ, next slide. Yeah. All right. ᑕᐃᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᑦᓴᖃᐃᓐᓇᒪᑦ ᓱᓕ, ᓈᓚᓐᓂᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᓲᒐᑦᑕ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᓯᒪᓕᖅᑕᕗᑦ ᕿᓚᓗᒐᓕᕆᓃᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓇᓄᓕᕆᓃᑦ, ᓇᓄᓕᕆᓂᕐᒥ ᓈᓚᓐᓂᖃᕋᑖᓚᐅᔪᒍᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᑲᓪᓚᒃ quota-ᓕᕆᒍᓐᓇᐃᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᖅᑭᑕ ᓇᓄᕐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᒋᐊᖅᑎᓕᖅᑕᕗᑦ. ᑕᒐ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒐ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᐃᑲᔪᖅᓯᒐᓱᐊᖅᑎᓕᖅᑕᕗᑦ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᑎᓪᓗᒋᑦ ᑭᖑᓪᓕᐸᐅᑎᓪᓗᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓄᐃᑦ ᐅᓗᕆᐊᓇᑐᒦᙱᓂᖅᓴᐅᓕᕐᒪᑕ ᑕᒐᑕᒐᐅᔪᖅ ᑕᑯᑦᓴᐅᓂᖅᓴᐅᒋᐊᖅᑎᓕᖅᓱᑎᓪᓗ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᑕᒐ ᓯᕗᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᕐᓂᕆᒐᓱᐊᓕᖅᑕᕗᑦ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᓯᕗᓪᓕᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒫᑦᓴᐃᓇᖅ ᕿᓚᓗᒐᓕᕆᓂᕐᒥᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᖃᖅᑎᓕᕐᒥᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓄᕐᓂᖏᑦ ᐃᑭᓪᓕᐸᓪᓕᐊᒻᒪᑕ ᖃᓄᖅ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓄᓐᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᖅᑳᑦ ᐃᓄᐃᑦ, ᑕᒪᓐᓇ quota-ᓕᕆᓂᖅ ᐊᖏᔪᑲᓪᓚᒃ ᐲᖅᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ Hudson Bay ᐃᓗᐊᓂ, ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᖅ ᐃᓗᐊᓂ quota-ᖃᐃᓐᓇᒪᑦ ᓱᓕ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓇᐃᓗᑕᖁᑎᒋᔭᐅᒋᓐᓇᓲᖅ. ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᒪᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕋᔭᖅᑲᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᙵᕕᒋᒐᓱᐊᒋᓐᓇᕋᓱᐊᓲᕗᑦ ᑕᐃᒪᙵᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐋᖅᑭᒍᑎᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᑐᙵᕕᒋᑦᓱᒍ, reconciliation. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᑦᓴᐃᑦ ᐱᒋᓐᓇᑐᐃᑦ ᓱᓕ, ᓇᓄᓕᕆᓃᑦ, ᕿᓚᓗᒐᓕᕆᓃᑦ, ᑖᒃᑯᐊᓗᐊᙳᐊᑦ ᐱᓇᓱᐊᓗᐊᙳᐊᖅᑕᑕᕗᑦ, ᐊᓯᐊᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕋᓗᐊᕐᒥᑎᓪᓗᑕ, ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᒐ ᖃᒻᒥᑯᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᓯᒪᓕᖅᑕᕗᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓇᓱᐊᕆᐊᖃᓚᖓᑦᓱᒋᓪᓗ ᓱᓕ. Mark, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᖏᑦ ᐅᖄᓯᒥᔭᖏᑦ. ᖃᐅᔨᒪᖅᑰᒥᔪᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᑦᑕᑕᑎᒍᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒨᖓᔪᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᒪᖅᑰᓕᖃᖓᒻᒪᑎᒃ ᑮᓇᐅᔭᖃᖅᑎᑕᐅᒍᑎᑦᓴᕖᑦ, ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅ ᐋᖅᑭᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᑦ ᓄᐃᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓗᒋᑦ, ᑖᓐᓇ ᐅᒃᑯᐃᖔᖅᓱᓂᓗ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓄᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᓄᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᓂᖏᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᕈᑕᐅᒍᓐᓇᒥᑦᓱᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐋᖅᑭᓯᓯᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᓄᑦ ᑮᓇᐅᔭᖅᑑᑎᑦᓴᓂᒃ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᓖᑦ ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᒍᒪᔭᖏᓐᓂᒃ ᒪᓂᒥᒍᑎᒋᓲᕗᑦ. ᑖᓐᓇ ᐅᕙᒍᑦ ᖃᐅᔨᒪᒍᑎᑦᓴᑎᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᓂᐊᕋᑦᑎᒍ. ᐅᓇᓗ ᑐᖔᓂ ᓇᐃᒃᑲᓂᓯᒥᔭᒃᑲ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᓄᑦ ᐱᑐᑦᓯᒪᓃᑦ, ᑖᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᐅᒥᑦᓱᓂᓗ, ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲᓂ ᑲᑎᖓᓂᒻᒪᕆᑦᑎᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓂᖏᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᒥᒻᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᐃᓄᖏᓐᓂᒃ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖅᑎᓯᒥᒻᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᓂᕿᐅᒻᒪᑕ, ᐱᒻᒪᕆᐅᑦᓱᑎᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᓐᓄᑦ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᓪᓗ ᒪᑭᒐᓱᐊᕐᓂᒧᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᔪᖅᑭᒋᐊᖃᑦᑕᓲᖑᔪᒍᑦ ᐱᓇᐃᓗᑦᓯᕈᑕᐅᓯᒪᔪᓂᒃ, ᑖᓐᓇ ᐅᓪᓗᒥ, ᐅᖃᐅᓯᐅᙱᑐᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᕗᓂᑦᓴᑎᓐᓂ ᐅᖃᐅᓯᐅᓛᕐᒥᔫᔪᑦᓴᐅᒍᓐᓇᑐᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖏᑦ, ᖃᓄᖅ. ᐅᓇᓗ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒥᑦᓱᓂ ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐊᑐᕐᓂᒧᑦ ᐸᕐᓇᑕᐅᓯᒪᓂᖓ, ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓚᑕᐅᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ, ᓄᐃᑎᑕᐅᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍᓗ, ᕿᒥᕐᕈᕙᓪᓕᐊᓯᐊᖃᑦᑕᓂᐊᕐᑕᕗᑦ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᑖᓐᓇ ᐃᓛᒃᑰᖓᔪᖅ 5 NILCA-ᐅᑉ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᑎᒍᑦ, ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᖁᒐᑦᑎᒋᑦ ᑕᒡᒐᓂ ᐊᓪᓚᓯᒪᒌᕐᑐᓂ, NILCA-ᐅᑉ ᐃᓛᒃᑰᖓᔪᕈᑎᖓ 5-ᒥ. ᐃᓛᒃ ᐅᑎᕐᑎᒥᒐᒃᑯ ᑖᒥᒧᑦ. ᑲᓪᓚᐅᒻᒪᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᓐᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊᑕᐅᖅ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᒃᑯᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᕿᒥᕐᕈᔩᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐸᕐᓇᐃᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊᑕᐅᖅ ᓄᐃᑕᓪᓗᐊᕐᑎᓯᒪᒐᑎᒃ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᒋᐊᖅ, ᑖᒃᑯᐊ Planning Commission ᐊᒻᒪᓗ Impact Review Board. ᑕᒪᓐᓇ ᓄᐃᑕᓪᓚᕆᓕᕐᑎᓗᒍ ᐊᐅᑲᑖᓗᖓᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᓪᓚᕆᑦᓯᒪᓕᖅᑳᑦ, ᐊᓕᐊᓇᓕᕐᑐᖅ. ᓇᑯᕐᒦᓚᕆᑦᑕᕋ Janelle, ᑕᒪᑦᓱᒪ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᑐᑭᒧᐊᕐᑎᓯᓪᓚᕆᓯᒪᓕᕐᒪᑦ, ᒪᑭᑕᑎᑦᓯᓚᕆᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ Planning Commission-ᑯᓐᓂᓗ, ᐊᒻᒪᓗ Barry Ford, ᓇᑯᕐᒦᒥᑦᓱᒋᑦ. Still look like a young buck there, Barry. ᓇᑯᕐᒦᑐᐃᓐᓇᓕᖅᑯᒍᓪᓕ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᒻᒪᕆᑲᓪᓚᐅᒻᒪᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᓄᐃᑕᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᓄᓇᑦᑎᓂ, ᐸᕐᓇᐃᓯᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓱᑕᓗ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓱᑕᓗ, ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᖑᐊᕋᑦᑕ ᑕᐃᓐᓇ America-ᒥᐅᑦ ᓯᕗᓕᕐᑎᖓᑦ, Donald Trump Greenland-ᒥᒃ ᐱᒍᒪᓪᓚᕆᑦᑐᐊᓘᒻᒪᑦ. ᑐᑭᓯᓇᕈᑦᓯᐊᕐᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓄᐃᑕᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑕ, ᐃᓂᓪᓚᖓᓯᒪᑦᓯᐊᖑᐊᕆᐊᖃᕐᓱᑕᓗ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑖᕙᓂ ᐃᖃᓗᓐᓂ ᐸᕐᓇᐃᓕᕐᒥᔪᐃᑦ, 500 ᐅᖓᑖᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓇᑕᕐᑐᓴᐃᑦ ᑖᕙᓂ ᓯᓂᑦᑕᕕᑦᓯᐅᓛᕐᒪᑕ, ᑖᕙᓂ ᐊᓂᕐᕋᖃᓪᓚᕆᓛᓕᕐᓱᑎᒃ, ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᓚᕆᓛᓕᕐᒪᑦ ᐅᑭᐅᕐᑕᑐᖅ ᐊᑐᕐᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓂᖓ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᕐᓴᐅᒋᐊᖃᓕᕐᑐᒍᑦ, ᐃᓂᓪᓚᓯᒪᑦᓯᐊᖑᐊᕆᐊᖃᕐᓱᑕᓗ, ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᓇᑯᕐᒦᑐᐃᓐᓇᖁᖓᓕ, ᑕᒪᓐᓇ ᓄᐃᑕᑦᓯᐊᖑᐊᓕᕐᒪᑦ, ᐃᓂᓪᓚᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᓚᖓᑦᓱᓂᓗ, ᓇᑯᕐᒦᑐᐃᓐᓇᓕᕋᒪ Janelle, Barry, ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. Well, you can have this one. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ ᑖᒥ, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ Mark. ᐃᖅᑲᐃᑕᐅᒐᒪᓗ ᐊᖏᔪᐊᓗᒻᒥᒃ ᐱᓯᒪᓕᖅᑯᒍᑦ ᐃᓅᑦᓱᑕ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᒥ, ᐱᔭᑦᓴᓕᐊᓗᐃᓐᓇᐅᑐᒍᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᑦᑐᑎᐊᓗᖏᑦ, ᐃᓂᓪᓚᒐᓱᐊᕐᓂᖏᑦ, ᓄᐃᒋᐊᖃᕐᓂᖏᓪᓗ, ᐃᖅᑲᐃᑕᐅᒋᐊᓪᓚᕋᒪ ᑖᒥ, ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒥᓱᖅᑳᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᓯᒪᓕᕐᓱᑕ. ᒪᑭᕙᓪᓕᐊᓚᐅᕐᑎᓇᑕ, before our break, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐃᑦ ᖃᐃᖁᓯᒪᒻᒥᔭᒃᑲ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒻᒥᑦ ᐱᓯᒪᔪᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᑐᓴᐅᒪᕙᓪᓕᐊᓕᕐᑕᕗᑦ. ᐅᓂᒃᑳᓯᐊᓚᖓᔪᐃᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᑐᑦᓯᒪᒻᒪᖔᕐᒥᒃ ᓱᓇᓱᐊᓲᖑᒻᒪᖔᕐᒥᒃ. ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᓕᑦ Barbara Papikattuk, Marie-Christine Vanier, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᓕ ᒦᑯ. ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᓕᑦ. Do you have a PowerPoint? Okay. Yeah. So, okay. So it's this one. Yeah. You gotta press a little bit harder. Oh, I like that one. Yeah. It's nice. Yeah. Hi, everyone. Really? ᐊᐃ, ᐃᓘᓐᓇᓯ. ᐊᓕᐊᓱᕕᙵᖅᑯᖓ ᖃᐃᓯᒪᒋᐊᒥᒃ ᐅᓪᓗᒥ. Marie-Christine Vanier-ᖑᕗᖓ. ᐃᓇᖐᓯᒪᑦᓱᖓ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒻᒥ ᑐᑭᒧᐊᖅᑎᓯᔨᐅᖃᑕᐅᑲᐃᓐᓈᐱᑦᑐᖓ ᒫᓐᓇ Susan Janelle-ᓗ, ᓇᑯᕐᒦᔪᐊᕌᓗᒃ ᖃᐃᖅᑯᔨᓯᒪᕋᑦᓯ ᐅᕙᑦᑎᓂ. ᐱᓇᓱᖃᑎᒃᑲᓂ ᑕᒃᑲᓂ ᖃᑎᖃᖅᐳᖓ. ᑭᓇᒃᑰᒻᒪᖔᑦᑎ ᐅᖃᕈᒪᕕᑎᑦ? ᐊᑏ. ᐊᐃ, ᐃᓘᓐᓇᓯ. Barbara ᐸᐱᑲᑦᑐᖑᕗᖓ ᐅᕙᖓ, ᓴᓪᓗᒥᐅᑦᓴᔭᖅ, ᓴᓪᓗᒥᐅᖑᕗᖓ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃᑯᓄᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒋᐊᖅᑐᓯᒪᕗᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᑕ ᒥᑦᓵᓄᑦ, Billy Meeko-ᒥ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᕐᒥᓱᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᒪᓐᑐᕆᐊᒥᐅᖑᓗᖓ, ᐃᓄᓐᓂ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᑦ ᐊᔪᕿᒋᐊᔨᐅᕗᖓ, ᐊᕐᕌᒍᓂ ᒪᕐᕉᓂ ᐅᖓᑖᓄᐊᐱᒃ ᑕᒃᑲᓂ ᐃᓂᖓᓃᓕᕐᒥᓱᖓ. Hello, my name is Billy Meeko. I'm the position. Thank you. ᐊᕐᕌᒍᖅᑐᕈᓇᐅᓕᖅᓱᖓᓗ ᒪᕐᕉᓂ. Billy Meeko-ᖑᕗᖓ, ᐅᐃᒍᐃᑎᑑᖅᓱᓂ ᐅᖄᔪᖅ, ᕿᓂ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒻᒥ ᐊᔪᕿᒋᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᑦᓱᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᔪᖅ. Billy Meeko ᑰᔾᔪᐊᕌᐱᒻᒥᐅᓴᔭᐅᑦᓱᓂ ᒪᓐᑐᕆᐊᒦᓕᖅᑐᖅ. ᐅᑯᐊ ᑕᒐ ᐱᓇᓱᐊᖅᐸᑕᕗᑦ, 10 minutes-ᕌᐱᑐᐃᓐᓇᓂ ᐅᖄᕈᓐᓇᓕᕋᑦᑕ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒻᒥ ᐅᖄᑲᐃᓐᓇᓕᕐᒥᒃ, ᖃᓄᐃᓕᖓ ᐃᓂᓪᓚᖓᓂᖓ ᓱᓇᓕᕆᓲᖑᒻᒪᖔᑦᑕ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑲᑎᒪᔨᐊᕈᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᓄᖅ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑕᐅᓲᖑᒻᒪᖔᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖅᑳᓚᐅᑲᑦᓱᓂ. ᑭᙴᒪᑦᓯᓚᕆᓕᕐᒪᑕ ᓄᓇᓕᒻᒥᐅᑦ ᑎᒥᐅᔪᐃᓪᓗ, ᑕᑕᒥᖃᑦᑕᓕᓚᐅᔪᒪᑕ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᓯᓚᑖᓂ ᐱᓯᒪᔪᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᑲᓂᓗ ᓴᐳᒻᒥᒐᓱᐊᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓂᑦ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᔪᐃᓐᓈᑦᓴᓕᕋᓗᐊᕐᒪᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᔭᕆᐊᑐᔫᖃᑦᑕᒪᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᕈᒪᔪᑦ ᐊᒥᓲᕙᒻᒪᑕ ᓄᓇᕕᓕᐊᖅᓱᑎᒃ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᓄᐃᑎᑕᐅᓚᕿᓯᒪᔪᖅ, ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓂᒃ ᐱᐅᓯᒋᐊᑦᓯᐊᑲᓐᓂᕆᐊᖃᕐᒪᑦ. ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒍᓇ ᓄᐃᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᓴᐳᒻᒥᓚᖓᓗᓂ, ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᐅᒍᑎᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᑐᑭᖃᖅᑐᑦ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓂᒃ ᒪᓕᒐᖃᖅᑎᓯᑦᓱᓂ, ᑲᒪᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᓄᓇᓕᐅᑉ ᐃᓄᖏᑦ ᓄᓇᓖᓪᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᓪᓗ ᐅᐸᒐᐅᖅᑳᓱᓂ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᒋᐊᖅᑐᖅᑳᓲᖑᑦᓱᓂ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᓱᑎᒃ ᓄᓇᓕᓐᓂᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᓴᐳᒻᒥᔨᐅᓲᖑᔪᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒪᐃᓘᕐᓗᑎᑦ ᒪᐅᙵᕈᓐᓇᑐᑎᑦ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖅᑳᓱᑕ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᕈᒪᔪᓄᑦ ᐅᐸᒐᐅᖅᑳᓲᖑᔪᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᖅᑳᓱᑕ ᓄᓇᓕᓐᓃᑐᓂᑦ ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᓲᖑᔪᒍᑦ. ᖃᓄᖅᑑᖃᑎᒋᑦᓱᒋᓪᓘᓃᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᓴᓚᖓᔪᐃᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᖅᑳᕆᐊᖃᓲᖑᒻᒪᑕ ᐅᐸᑦᑕᐅᖅᑳᓲᖑᔪᒍᑦ. ᐅᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᒪᓕᒐᕆᐊᖃᓲᖏᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᒋᓲᖏᑦ. ᐊᐅᓚᑕᐅᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓂᐅᑉ, ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᑎᓯᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᒐᓱᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑕᓗ ᓄᓇᕕᒻᒦᑐᓂᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓲᓱᒋᔭᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓗ ᐃᓗᖅᑯᓯᖏᓪᓗ ᐱᖅᑯᓯᖏᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑦᓯᐊᓗᒋᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᖁᔭᕐᓂᑦ, ᒪᓕᒐᕐᓂᑦ ᓄᓇᕕᒻᒧᐊᖓᔪᓂᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓗ, ᐃᓚᐅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑐᐊᖅᐸᑕᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᖅ, ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᓱᓂ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓄᑦ ᓴᓇᔭᐅᓯᒪᔪᖅ ᓚᔪᖅ. ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᓄᐃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ 2018-ᖑᑎᓪᓗᒍ. ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᑯᓂᐅᓕᖅᑐᖅ ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᓄᐃᑦᓯᖁᔭᖃᑦᑕᓯᒪᓕᖅᓱᑎᓪᓗ, 2024-ᖑᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᐊᕐᕌᖑᓂᒃ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑎᒥᐅᔪᙳᓯᒪᔪᖅ, ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖅ AGM-ᒥ, ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᖅᓯᐅᑎᒥ ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ ᑕᐃᑲᓂ ᑲᑎᖓᓚᐅᔪᑦᓱᑕᓗ. ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᖓ, ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᖃᖅᑐᒍᑦ ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᑎᓐᓂ Billy Palliser, Barry Ford, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᓪᓕᒪᐅᑦᓱᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᑦ. ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓪᓚᕆᑦᑐᖅ ᑲᑎᒪᔨ Kativik Regional Government, ᒪᑭᕝᕕᒃᑯᑦ, ᐊᖑᕕᒐᖅ, ᐊᕙᑕᖅ, ᓄᓇᕕᒃ ᐃᓗᓯᓕᕆᔨᒃᑯᑦ, ᑲᑎᕕᒃ ᓄᓇᓕᒫᖓᑦ ᑲᕙᒪᖓ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᓯᖏᓪᓗ ᐱᖓᓲᒻᒥᔪᑦ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓲᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᕗᑦ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᓲᖑᔪᖓ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᓲᖑᔪᖓ, Barbara Papigatuk, ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᐅᑎᓪᓗᒍ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓕᕐᓂᕐᒥ Jennifer Hunter, ᐱᓇᓱᑦᑎᐅᖃᑕᐅᒻᒥᔪᖅ. ᑐᑭᒧᐊᑦᑎᓯᔨᑦᓴᒥᓪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᕋᓱᐊᕐᒥᔪᒍᑦ, ᐱᓇᓱᑦᑎᒋᐊᓪᓚᒥᓪᓗ ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᕆᐊᓪᓚᕋᓱᐊᕐᒥᓱᑕ ᒪᕐᕉᒃ ᓱᓕ ᐃᓂᑖᕆᔭᐅᕋᑕᙱᑦᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐃᓚᐅᒍᑎᓖᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᑕᐃᒃᑯᓂ ᑲᑎᒪᔨᐅᕕᖃᕐᒥᓱᑎᓪᓗ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᐃᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂᑦ ᐱᓯᒪᔪᓂᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᖏᓪᓗ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᓐᓇ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᔪᖅ ᓄᓇᕕᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐱᕙᓪᓕᐊᓂᖓ ᑖᓐᓇ ᑕᑯᑦᓴᐅᑎᑦᓯᔪᖅ ᖃᓄᖅ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖅᑳᑐᕕᓂᐅᓕᑐᐊᕋᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒻᒪᓗ ᓱᓇᐃᓪᓗ ᓯᕗᓪᓕᐅᔭᐅᖁᔭᐅᒻᒪᖔᑕ, ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒧᐊᖓᔪᐃᑦ, ᐊᖏᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᔪᐃᑦ, ᓲᓱᑦᓴᕆᐊᖃᖃᑦᑕᓚᖓᒪᑕ ᓲᓱᒋᔭᐅᖅᑳᓗᑎᓪᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᕙᒍᓪᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑦᓯᓯᐊᖏᓐᓇᓕᒫᕋᓱᐊᕆᐊᖃᖅᓱᑕᓗ. ᓴᐳᒻᒥᓂᖅᓴᐅᕋᓱᐊᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᒥᒃ ᓈᒻᒪᓈᑦᓯᐊᓕᕋᓗᐊᕐᒪᑕ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᑎᕐᕕᖃᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᓱᑎᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᕕᓂᕐᒥᓂᒃ. ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐱᓇᓱᐊᕕᖓᓕᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᓂᑦ ᓯᕗᓕᖅᑎᖏᓐᓂᑦ. ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᓲᖑᔪᖓ 15-ᓂᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᓄᓇᓕᓐᓂᖏᓐᓂ, landholding ᐊᖓᔪᖅᑳᖏᓐᓂᑦ, ᓯᕗᓕᖅᑎᕕᓂᖏᓐᓂᓗ ᓄᓇᓕᓕᒫᓂᑦ, ᐊᖓᔪᖅᑳᖏᓐᓂᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑦᓯᕈᒪᑦᓱᑕ ᓚ ᑭᒃᑲᑐᖅᑎᓴᖅᑖᕆᐊᖃᕋᑦᑕ ᑲᑎᒪᔨᑦᓴᒥᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑕᑦᓯᐊᓕᖅᐸᑕ, ᓇᒻᒥᓂᖅ ᑲᑎᒪᔨᖃᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᐊᑐᓂᑦ ᓄᓇᓕᓕᒫᓂᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᕿᓂᕋᓱᐊᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓚᖓᔪᒍᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᓇᕕᒻᒧᐊᖓᔪᓕᒫᓂᒃ ᑲᑎᒪᔨᖃᓂᐊᓕᕐᒥᒐᑦᑕ ᕿᒥᕐᕈᔨᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑎᓪᓗᒋᑦ. ᒪᕐᕈᐃᖑᖃᑦᑕᓚᖓᒻᒪᑎᒃ ᑲᑎᒪᔩᑦ. ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᑲᑎᒪᔩᑦ. ᓄᓇᕕᓕᒫᒥ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᑲᑎᒪᔩᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᓗᑎᒃ ᐃᒻᒥᒎᖅᑐᒥᒃ ᑲᑎᒪᔨᖃᕋᔭᖅᑐᑦ. ᑲᑎᒪᔨᐊᕈᐃᓪᓗ, ᑲᑎᒪᔩᓪᓗ. ᑭᒃᑲᑐᖅᑎᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕋᔭᖅᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ 14 ᐃᓘᓐᓇᑎᒃ, ᑎᒥᐅᔪᐃᓪᓗ 9-ᓂᒃ ᐱᓯᒪᔪᑦ ᐃᓚᐅᑦᓯᐊᖃᑕᐅᕆᐊᖃᕐᒥᓱᑎᒃ. ᒫᓐᓇᓗ Jennifer Hunter ᐱᓇᓱᑦᑎᒋᓕᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐅᐸᑦᑕᐅᖃᑦᑕᕈᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᔪᑦ, June 2026-ᒥ ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᕆᐊᓪᓚᕋᓱᐊᕐᒥᔪᒍᑦ Hudson-ᒥ ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᒥᓪᓗ, ᐅᖓᕙᒥᓪᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖓᕙᓪᓗ ᓛ ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᓗ. ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᓕᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᓱᓇᓂ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᓚᖓᔪᓂᓪᓗ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᓚᖓᔪᓂᓪᓗ, ᑐᓴᐅᒪᑎᑦᓯᓯᐊᖃᑦᑕᓚᖓᓗᓂ, ᐊᒻᒪᓗ ᐅᐸᕝᕕᐅᓯᐊᖃᑦᑕᓚᖓᓗᓂᓗ. ᑭᓇᒃᑯᓂᒃ ᐃᓚᐅᖁᔨᕕᑕ? ᓯᕗᓪᓕᐹᑦᓯᐊᒥ ᑖᒃᑯᓂᖓ 5 and 7 ᐃᓚᐅᖁᔨᕋᔭᖅᑐᒍᑦ, ᓯᑕᒪᕕᓪᓗᑕ ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦ ᑲᑎᖃᑦᑕᕋᓕᕋᔭᖅᑐᒍᑦ. ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᓂ ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᓯᒪᓕᖅᑐᒍᑦ, ᑲᕙᒫᐱᒃᑯᓂᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᒥᒃ ᑎᒍᒥᐊᖅᑎᒃᑯᓂ, ᐃᓕᓴᕐᓂᓕᕆᔨᒃᑯᓂᓗ, ᐃᓄᑐᖃᕐᓂᓗ ᐱᓯᒪᔪᓂᒃ, June 2026 ᐃᓘᓐᓇᑎᒃ ᓱᓇᒥᑦᓯᐊᕆᐊᓕᐅᕋᓗᐊᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᕙᓂᒃ ᐱᓯᒪᔪᓂᒃ ᓴᕙᐅᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᓇᙵᑦ ᑎᒥᐅᔪᓂᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᕝᕕᑕᓕᓛᓕᖅᑐᒍᑦ ᓯᓵᓯᐱᒥ, ᑕᓯᐅᔭᖅ, ᑰᔾᔪᐊᖅ, ᑲᖏᖅᓱᐊᓗᔾᔪᐊᒧᓪᓗ ᑕᐃᑯᖓ ᐊᐃᖅᑳᓛᖅᑐᒍᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᐃᒍᖓᓂ ᓯᓵᓯᐱ ᑰᔾᔪᐊᕌᐱᒃ ᑕᐃᑯᖓ ᐊᐃᑦᓴᕆᕗᒍᑦ ᐅᒥᐅᔭᕐᒧᓪᓗ. ᐱᔭᕆᐊᑐᔪᐹᓗᒃ ᒫᓐᓇ ᐱᓇᓱᐊᕕᙵᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᕿᓚᓈᕕᙵᓱᖓᓗ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᖃᑦᑕᓚᖓᔭᑦᑎᓂᓪᓗ ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᔪᓯᓕᑦᓯᐊᕈᓐᓇᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒪᔨᐅᓚᖓᔪᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐱᒍᑦᔨᓚᖓᓗᑎᒃ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᓗᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᖃᑎᒋᔭᐅᖃᑦᑕᓚᖓᒻᒥᓗᑎᒃ ᓱᓇᐃᑦ ᒪᓕᑦᑕᐅᖁᔭᐅᒻᒪᖔᑕ, ᓱᓇᐃᑦ ᕿᒥᕐᕈᔭᐅᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕋᔭᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑭᒃᑯᓄᑦ ᐊᐃᑦᓯᐊᖃᑦᑕᕋᔭᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊᖑᖅᑰᒪᑕ. ᐊᓯᖃᕆᕚ? ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᐅᓇ ᕿᓂᕐᕕᐅᕈᓐᓇᓯᐊᖅᑐᖅ ᖃᕆᑕᐅᔭᑎᒍᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᕈᒪᒐᔭᖅᑐᐃᑦ ᑖᕗᖓ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ, ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᔪᓂᒃ ᕿᒥᕐᕈᕕᐅᕈᓐᓇᓯᐊᕈᓐᓇᕋᔭᕐᒥᔪᖅ. ᑖᓐᓇᓗ ᐱᖓᔪᖓᓃᑦᑐᖅ Atlas Nordvik-ᓚᔭᐅᑦᓱᓂ, ᓄᓇᕗᒻᒥ Carleton ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᖓᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᓲᖑᒻᒪᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᓄᓇᙳᐊᒥᒃ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᙳᐊᖅ ᓇᓂ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᖃᕇᓕᕐᒪᖔᑦ, ᓱᓕᕐᒪᖔᑕᓗ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᕿᒥᕐᕈᕈᓐᓇᕋᔭᖅᑕᓯ, ᓇᕐᓂᑐᐃᓐᓇᓗᒍ, ᓃᓂᑐᐃᓐᓇᓗᒍ, ᓱᓇᓕᕆᒻᒪᖔᑕ, ᓱᓇᓂᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᒪᖔᑕ, ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᒋᕈᓐᓇᕋᔭᖅᑕᑎᑦ, ᑕᐃᔭᐅᒍᓯᓕᒃ Nordvik, NORDVIK-ᓚᑦᓱᓂ ᖃᕆᑕᐅᔭᒧᑦ ᐅᐸᕈᓐᓇᕋᔭᖅᑕᐃᑦ. ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃ ᐅᓇ ᓯᖏᑦᓯᓚᖓᑦᔭᖏᑦᑐᖅ, ᑐᓂᓯᖃᑦᑕᓚᖓᒐᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ, ᐃᒫᒃ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᑖᖅᑎᓯᖃᑦᑕᓚᖓᑦᔭᖏᑦᑐᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖏᖅᑕᐅᓯᒪᔪᓂᒃ ᒪᐅᙵᓗᑎᒃ ᐃᒪᐃᓘᕐᓗᑎᒃ ᑕᐃᒪᐃᓘᕆᕈᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᔪᑦ. ᐃᓚᐅᓕᖅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᑎᓪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐃᑕᕇᖅᑐᓂᑦ ᐃᓇᖐᖅᓯᓚᖓᑦᔭᖏᑦᑐᒍᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒋᖅᑳᕆᐊᓕᑦᑎᓂᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᓂᑦ, ᑭᓯᐊᓂᑦ ᐅᕙᒍᓪᓕ ᓈᒻᒪᓈᑦᓯᐊᓕᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑐᑦ ᐅᕙᒍᑦ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᐅᖅᑳᖃᑦᑕᕆᐊᖃᓚᖓᔪᒍᑦ ᖃᐅᔨᓴᕆᐊᖅᑐᓯᒪᓚᖓᔪᓄᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, thank you. ᑖᓐᓇ ᑐᓵᕆᐊᖓ ᐊᓕᐊᒋᕋᑖᖅᑕᕋ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᔭᐅᒪᔪᕐᔪᐊᕌᓘᒻᒪᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᓱᒐᓱᐊᕐᒪᖔᑕ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᓱᑎᒃ ᐊᐅᓪᓚᓱᑎᓪᓗ ᑐᓴᖅᓴᐅᔭᕈᓐᓃᓕᖅᓱᑎᓪᓗ. ᐊᕐᕌᒍᓐᓂ 15-ᖑᖅᑰᑐᑦ ᑕᐃᒪᐃᓘᓕᕐᒪᑕ, ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᒃᑯᑦ ᓄᐃᕈᑎᒋᓯᒪᔭᖓᑕ ᐃᓚᖓ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ Marie-Christine, Billy, Barbara, ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ. ᒪᑭᕙᓪᓕᐊᓚᖓᓕᕋᑦᑕ, but I wanna do, we still have a couple of more presentations. Actually, yeah, two more presentations. ᒪᕐᕉᒐᓪᓛᒪᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑲᓚᐅᖅᑎᓪᓗᑕ ᐅᖃᖅᑎᐅᓂᐊᖅᑐᑦ. ᑖᓐᓇ ᓂᑯᕕᓪᓗᓯ, ᐅᑯᐊ ᓱᖃᑦᓯᑎᑦᓯᒍᒪᒐᒪ, ᐊᐃᑉᐸᖓ ᐅᓇ ᓵᓚᖃᐅᓯᐊᑦᓴᖃᕋᒥ. ᓇᑦᓯᕕᓂᕐᒥᑦ ᒪᑦᑕᒥᑦ. Okay, sit down if you're Inuk. Okay, ᐃᓅᑐᐊᕈᕕᑦ. Okay, all right. That is so cool. I love that. I really love ᑖᓐᓇ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕿᕗᑦ ᐱᒻᒪᕆᒃ, our food, our traditional food is, don't fool around with that. Okay, this one. ᐅᓇᓗ, ᓂᑯᕕᓪᓗᑎᑦ, ᐃᑦᔭᓯᒍᓐᓇᑐᕆᒍᕕᑦ ᑕᕐᕋᒥ ᐆᒪᔪᖏᓐᓂᑦ, ᑎᒻᒥᐊᖏᓐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᓂᑯᕕᓪᓗᑎᑦ. ᐅᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᒋᒍᓐᓇᓕᖅᑰᕋᒃᑯ. ᓂᑯᕕᓪᓗᒍ. Oh, this one has a prize, believe me. Oh, George, George, ᐊᑏ. ᔭᐃ ᓂᑯᕕᑦᑐᖅ. ᐊᑏ, ᑖᓐᓇ ᐆᒪᓘᑉ ᐊᑦᓕᖓ, ᓂᐱᖓ, ᐊᑐᓗᒃ, ᓂᑖᑎᓗᒃ, ᔭᐃ, ᔭᐃ ᐱᑕ. ᐊᐃᕕ-, ᐊᐃᕕᐅᓚᒍᓐᑐᐊᕈᕕᑦ. ᓂᕐᓕᐅᓚᒍᓐᑐᐊᕈᕕᑦ. ᐊᑏ. ᐊᑦ-, oh, ᐊᐃ, ᑕᐃᒪᑦᓯᐊᖅ. Janelle, where's Janelle? Janelle, ᑖᕙᓃᑦᑐᖅ. Gonna give you a nice prize. Big round of applause for George Peters. ᑖᓐᓇ ᐸᑎᒃᑲᖅᑕᐅᓕ ᔭᐃ ᐱᑕ. Cheers. I know there's a lot of Inuit in this room who are able to do just as George did. I can't do it. It's like, oh man, I wasn't. I ᐅᕙᖓᓕ, ᐋ, ᐃᑦᑕᓯᖃᓴᙱᓇᒪ ᑲᖑ ᐃᓛ ᓂᕐᓕᒥᑦ, ᐋ, ᐆᒪᔪᕐᓂᓪᓗᓂ, ᐊᐃᕕᕐᒥᓪᓗᓂ, ᐊᓪᓛᓂ ᓂᑉ-, ᓂᐱᖓᓂ ᐃᑦᑕᓯᖃᓴᙱᓇᒪ. ᒫᓐᓇ ᕿᑲᓗᒃᑐᓯᒐᑦᑕ three forty-ᖑᐸ ᐅᑎᕐᓂᐊᓱᑕ ᓇᑯᕐᒦᒃ. Hi there, thank you for listening to this song. Please join us on our Facebook music page and our YouTube channel. We hope you have a great day. Um, ᐃᑎᐊᔭᖅᐸᓪᓕᐊᖏᓐᓇ, I think people are still coming in. So let's do a trivia with a prize without them knowing, all right? Let's, gi- let's give you guys a little bit better chance. Here's another trivia. ᐅᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᒃ ᓇᓚᐅᑦᓵᕋᓱᐊᕈᑎ ᓇᓚᐅᑦᓯᔪᖅ ᑕᐃᒪᑦᓭᓇ. ᐃᓵᖅᑳᖅᑐᐃᓐᓇᒥᒃ ᑕᑯᑐᐊᕈᒪ ᑎᓕᓚᖓᕙᒋᑦ ᓴᓂᙳᕈᑎᒧᕐᓗᑎᒃ ᐊᐱᖅᓲᑎᒐ ᓂᑭᐅᑦᓯᐊᑐᐊᕋᕕᑦ ᓵᓚᖃᐅᑎᖃᓚᖓᔪᑦ ᐊᕙᓂ, ᐋ, ᑐᓄᐊᓃᑦᑐᐃᑦ. ᐅᓇ ᐊᐱᖅᓲᑎᒐ ᑖᓐᓇ ᐆᒪᓗᒃ ᐃᒪᕐᒥᐅᑕᖅ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᐅᖃᖅᑕᐅᐸᓪᓗᓲᖅ Canary of the Sea. ᐋ, ᑕᐃᒪ ᐅᕕᙱᐅᓯᒍᓯᖏᒻᒪᖅ ᐃᒪ ᐃᓗᐊᓂ ᐃᓄᓐᓄᓪᓗ ᓄᓇᕕᒥᐅᑉ ᓂᕿᒋᔭᐅᒻᒪᕆᑦᓱᓂ, ᓱᓇᐅᕙ? Which marine mammal is often called the canary of the sea due to its high-pitched whistles and is a vital source food for ᓄᓇᕕᒥᐅᑉ? ᓱᓇᐅᒍᓇᐅᕙ? I need a hand raise, come on. I'm looking for a hand raise. What is known as the canary of, okay, there you go, Mac. I think that's Mac Bole. All right, come on up to the microphone. I hope you have the right answer. Yeah, I, I, if you, if you get the wrong answer, I'm going to put you in detention. That's okay. I wanted to look stupid. Uh, go ahead, Mark. Beluga. Oh, yes, the beluga whale. There you go. ᑖᓐᓇ Charity ᒧᖅᖢᑎᑦ. Yep. Thank you. It's, uh, through, it's only through collaboration that, uh, this was properly, ᐃᓛ, it was, this was pla- uh, planned out. Thank you. There's, uh, there's a lot of work to be, that we're planning to work, uh, for Inuit to do the job, the work. So, yes, we're, we, these next speakers will be ᐊᕙᑦᑕᒃᑯᑦ ᐅᖃᔭᒋᓚᖓᔭᖏᑦ ᑮᓇᒃᑰᒪᖔᕐᒥᒃ, ᐋ, ᐃᓛ ᓱᓇᓱᐊᕐᒪᖔᕐᒥᒃ ᐅᖃᓯᒥᔪᑦ ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᓪᓗ, please welcome from Avatak Cultural Institute, Susan Lofthouse ᐊᒻᒪᓗ Elsa Sensig. Welcome. ᑐᙵᓱᒋᑦᑎᒃ. Oh, yeah. ᐅᕙᖓ Susan Lofthouse, ᐅᓇᓗ Elsa Cencig, ᐊᕙᑕᒃᑯᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᑕ, ᐱᐅᓯᑐᖃᓕᕆᕕᒃ. ᑖᓐᓇᓗ Rhoda Kokiapik, ᑐᑭᒧᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᒻᒪᕆᕗᑦ ᑎᑭᒍᓐᓇᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᐅᓪᓗᒥ, ᖃᐅᙱᒻᒪᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᕙᑕᖅ ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖅ 1980-ᒥ, ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᑲᑎᖓᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑖᓐᓇ ᓴᐳᒻᒥᓯᒋᐊᖅᓱᓂ ᐱᖅᑯᓯᑐᖃᕐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᕐᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖃᑦᑕᑐᑦ, ᐃᓛ, ᓱᓇ, 1945, ᖃᑦᓯᑦ, 1985-ᒥ ᓄᐃᑎᑕᐅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ, ᖃᐃᒍᓐᓇᐃᓕᔮᓗᒍ ᐃᓐᓇ. ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᐸᐅᑦᓱᓂᓗ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᓂᒥ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖃᖅᑳᓯᒪᔪᖅ ᐃᓅᑦᓱᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖃᑦᑕᓱᓂ, ᑕᐃᓐᓇ 1983-ᒥ ᐃᓄᑐᖃᐃᑦ ᑲᑎᖓᓂᕐᔪᐊᖃᓚᐅᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑯᖃᑦᑕᓚᐅᕋᒥ ᖃᓪᓗᓈᕙᓪᓗᓄᑦ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖃᑦᑕᐅᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᖏᑦ, ᑕᒐ ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ ᓴᐳᒻᒥᒍᑎᖃᕋᒥ ᐅᑭᐅᖅᑕᑐᒥ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖃᑦᑕᓂᕐᒥ, ᑖᓐᓇ ᓄᐃᓚᕿᓯᒪᔪᖅ ᐱᙳᑎᑕᐅᓚᕿᑦᓱᓂ ᐊᕙᑕᖅ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖃᖅᓱᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᔪᑦᓴᐅᓱᑎᑦ ᓇᓪᓕᖏᑦ ᓄᓇᐃᑦ ᑐᓂᖅᑕᕕᓂᖃᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓲᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯ, ᐃᓛ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᑦᓯ, ᖃᓄᖅ ᐅᖃᕈᓐᓇᐃᓕᑦᑕᕋᒪ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓖᑦ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᖁᓪᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᓯᒪᒻᒥᔪᑦ ᐱᖁᔭᖅᑎᒍᑦ, ᓴᓇᕕᐅᒋᐊᖃᙱᑐᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᕈᓐᓇᓯᐊᖅᑐᐊᓘᙱᑐᐊᓘᒐᒪ, ᑲᐃᓐᓇᕆᑦ. Avataq continues to conduct. ᐊᓱᐃᓛ ᐊᕙᑕᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᐅᓚᑦᓯᒐᓱᐊᖏᓐᓇᖃᑦᑕᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓄᐊᑦᓯᓯᐊᕋᓱᐊᖏᓐᓇᓱᑎᓪᓗ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᓂᒥᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᕕᓃᑦ ᐃᒪ ᓄᑕᐅᓯᓕᓯᖏᓐᓇᖃᔭᓚᖓᑦᓴᖏᒻᒪᑕ, ᐊᓯᑦᔨᖃᔭᕋᑎᓪᓗ. ᐊᓱᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᓇᐅᓂᖏᑦ, ᓇᑭᓪᓗ ᐱᔭᐅᓂᕕᓂᖏᑦ ᒪᓕᑦᑕᐅᓯᐊᖏᓐᓇᖃᑦᑕᕆᐊᓗᐃᑦ ᒪᓕᒐᕐᓂ, ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᓂᐅᑉ ᐱᖅᑯᓯᖏᑦ ᒪᓕᑦᓯᐊᓗᒋᑦ, ᐊᑑᑎᑦᓯᐊᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓄᓇᕕᒻᒥ Quebec Cultural Heritage, History and Archaeology, ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐃᒪᕐᕕᖓᓂ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒪᓕᒐᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐃᓕᑕᖅᓯᓯᒪᔪᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓᓂ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᓂᖅ ᓄᓇᕕᒻᒥ. Article 20, ᒪᓕᒐᐅᑦᓱᓂ, ᒪᓕᒐᖅ? ᐱᖁᔭᖅ ᒪᓕᒐᖅ ᑕᑯᑎᑦᓯᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒥᔪᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᓇᓃᒻᒪᖔᑕ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᓂᕐᒥᑦ ᐊᒻᒪᓗ Article 20 ᑖᑦᓱᒥᖓ ᒪᓕᒐᖃᕆᐊᖃᕆᐊᖏᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᒍᓐᓇᓚᖓᔪᓂᑦ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒋᐊᓕᓐᓂᓗ. ᐊᓱᐃᓛ ᐊᕙᑕᒃᑯᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᓗ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒻᒥᓱᑎᑦ, ᑕᒐ ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᒃ ᐊᑕᓐᓂᐅᕕᖃᖅᑳᕆᐊᖃᓲᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒫᖓᐃᒋᐊᕈᑎᓂᑦ ᒪᓂᔨᓯᒪᓕᕐᒥᓱᑎᑦ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᓂᐅᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑕᒐ 4,000 ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕖᑦ ᓄᓇᕕᒻᒦᑐᑦ, ᓄᓇᒥᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᕿᑭᖅᑕᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᐃᒪᕐᕕᖏᓐᓂ 850 ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᐅᑉ ᓴᓂᐊᓃᖏᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓱᑎᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᕙᓪᓕᐊᑕᐅᓂᖏᑦ ᓄᓇᓕᕆᓂᕐᒥᓗ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᕿᑭᖅᑕᐃᑦ ᐊᒥᓲᒻᒥᓱᑎᑦ ᐅᐸᑦᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑐᑦ, ᐊᒥᓱᐹᓘᑦᓱᑎᓪᓗ, ᐊᖏᔪᐹᓘᑦᓱᑎᓪᓗ, ᖃᐅᔨᒪᕋᑕᑦᓴᖏᑦᑕᕗᑦ, ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᕋᑕᙱᒻᒪᑕ. ᐳᑦᔪᓇᕐᒥ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ, Mansel Island-ᓚᔭᐅᓲᖅ ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐳᑦᔪᓇᕐᒥ, ᑖᓐᓇ ᑕᑉᐹᓃᑦᑐᖅ, ᓯᓈᕌᐱᐊ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᓯᒪᔪᖅ ᐊᓯᓕᒫᑦᓯᐊᖓ ᕿᒥᕐᕈᕕᐅᕋᑕᖅᑕᑎᓐᓇᒍ. ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᓪᓗ ᑐᓂᕕᓂᕐᓂᑦ ᐱᑕᖃᖅᓱᓂᓗ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᒪᐃᓐᓂᑯᖓᓄᑦ ᐅᐸᑦᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᓂᑯᖏᓐᓄᑦ ᐱᑕᖃᙱᑑᑦᓴᖏᑦᑐᖅ ᐱᑕᓕᐊᓘᒻᒪᑕ ᐱᕕᑦᓴᖃᖅᓱᑎᓪᓗ. ᐊᓱᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑭᑦᑐᐊᐲᑦ 110 ᓇᐅᑦᓯᑐᖅᑕᐅᓯᒪᓕᖅᑐᑦ. ᐃᑎᒐ ᐱᓱᒃᑯᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᐸᑦᓯᒪᔭᕗᑦ ᐱᑕᓕᕐᔪᐊᕌᓘᑦᓱᓂᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓃᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐊᕐᕌᒍᓂ 1,000-ᐃᑦ ᐅᑭᐅᖃᕈᓇᐅᓕᖅᑐᑦ, ᑰᑉ ᓯᓈᓃᑦᓱᑎᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓯᒃᑭᑕᑲᓪᓛᕌᐱᐊᑦ ᐊᑖᓃᑦᑐᑦ ᐊᑦᔨᖑᐊᕐᒥ, ᓯᒃᑭᑕᑯᑖᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᑐᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓕᓚᐅᔪᐃᑦ ᓯᐅᕋᕐᒦᓱᑎᒃ ᑕᑯᑦᓴᐅᓱᑎᒃ. ᐊᓯᖏᓪᓗ ᓇᕝᕚᕕᐅᒍᓐᓇᓱᑎᓪᓗ ᓄᐃᑕᕇᖅᓱᑎᒃ. ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᒦᑦᑐᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓘᑦᓱᑎᓪᓗ ᐳᓛᕆᐊᖃᑦᑕᑐᐊᖅᐸᑕ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᕌᓗᐃᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᐳᓛᕆᐊᖅᑐᕕᓂᐅᑐᐊᖅᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᒃᑯᑎᖅᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᓖᑦ ᑎᒍᓚᔭᐅᓗᑎᓪᓘᓐᓃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓱᒫᓗᒋᕕᙵᑕᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᐊᕐᕕᑕᖅᑐᑦ, ᐳᓚᕋᖅᑐᑦ NMR-ᑯᓪᓗ ᐊᓪᓚᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ, ᖃᐅᔨᒪᔪᐹᓘᑦᓱᑎᓪᓗ ᓂᓪᓕᕈᑕᕕᓂᐅᑐᐊᕐᒪᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᓘᓐᓃᑦ, ᓄᓇᒋᔭᕕᓂᐅᒋᐊᖓᓘᓐᓃᑦ ᑐᓴᖅᑐᕕᓂᐅᑐᐊᕋᒥᒃ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑐᓂᕕᓂᕋᓚᖃᕐᒪᖔᑦ, ᐱᐅᒃᑯᑎᖃᕋᕐᒪᖔᑦ, ᓴᐅᓂᖃᕐᒪᖔᓪᓘᓐᓃᑦ ᕿᒥᕐᕈᓯᓲᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐳᓚᕋᕐᓂᓕᕆᓂᒃᑯᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᑖᕗᙵᕈᓐᓇᒪᖔᑕ ᐃᓚᖏᓪᓗ ᐊᐅᑳᖃᑦᑕᓗᒋᑦ, ᐃᓚᖏᓪᓗ ᓴᐳᒻᒥᖃᑦᑕᓗᒋᑦ, ᑕᐃᒪ ᑐᑭᑖᖅᓯᒪᓕᕐᒥᔪᒍᑦ, ᖃᐅᔨᒪᙱᓗᑐᑦᓯᐊᒥᒐᑦᑕ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊᓗᓪᓗ ᖃᓄᐃᑦᑑᒪᖔᑕᓗ ᓄᓇᖏᑦ ᕿᒥᕐᕈᕕᒋᒐᔭᖅᑕᕗᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᕿᒥᕐᕈᕕᐅᒋᐊᓖᑦ ᖃᓄᐃᓕᖓᒻᒪᖔᑕᓗ ᓄᓇᖏᑦ ᐃᓂᓪᓚᖓᒍᓯᖏᑦ ᕿᒥᕐᕈᒋᐊᖃᖅᓱᑕ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑕᒐ. ᑕᒐ ᐃᒪᖅᓲᑐᐊᖅᐸᑦ ᐱᑕᖃᑦᓯᐊᖏᓐᓂᓴᐅᓚᖓᔪᖅ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑐᓂᑦᑕᕕᑦᓴᐅᒐᔭᙱᑦᑐᑦ ᑕᒡᒐ ᐳᑦᑐᓇ. ᑕᒡᒐ ᐳᑦᑐᓇ ᐅᐸᑦᑕᐅᖁᓇᙱᑦᑐᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᐳᓚᕋᕆᐊᖅᑐᓯᒪᔪᓂ, ᐱᑕᓕᐊᓘᒻᒪᑦ ᐅᖓᕙᒻᒥᓗ, ᐅᖓᕙᐅᓪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓐᓈᕈᓕᐹᓘᒻᒥᒪᑕ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐃᑭᓐᓂᓴᐅᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᑎᓪᓗ ᐅᐸᕝᕕᒋᒐᓱᒋᐊᖓᑦ ᐃᓐᓈᕈᐊᓘᓂᑯᖏᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᒪᒻᒥᔪᒍᑦ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᕐᕕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᓂᒃᑳᓕᕐᔪᐊᕌᓘᑦᓱᓂ ᐃᓄᕕᓂᖃᖅᓱᓂᓗ ᐅᓂᒃᑳᑐᐊᑦ ᖃᐅᔨᒪᑦᓱᒋᑦ, ᑐᓴᐅᒪᑦᓱᒋᑦ. ᑖᒃᑯᓇᓂᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᕕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᐱᑕᖃᙱᓂᖅᓴᐅᓕᖅᓱᓂᓗ ᐅᐸᑦᑕᐅᒍᓐᓇᓯᐊᖅᓱᓂᓗ. ᐊᑉᐸᑑᖅ ᓇᔪᒐᕕᓂᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᖅ, ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐅᐸᑦᑕᐅᖃᑦᑕᕈᒪᓲᐹᓗᒃ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑰᖅᑐᕕᓂᕐᓄᑦ, ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑯᑦ ᐳᓚᕋᕆᐊᖅᑐᑐᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐅᑲ, ᐊᐅᑲ ᖁᔨᙱᑦᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑕᐅᒋᐊᓖᑦ ᐃᓪᓕᓇᖅᑑᒻᒪᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ 4,400 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓯᒪᓕᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑐᓃᑦ ᓯᕗᓪᓕᕕᓂᖏᑦ. ᑕᐃᒪ ᑐᓃᑦ 900 ᐊᕐᕌᒍᐃᑦ ᓈᓯᒪᓕᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑎᑭᒋᐊᙵᕈᓐᓇᕕᓃᑦ 7-800 ᐅᑭᐅᖅᑕᑑᑎᒍᑦ ᐃᖏᕐᕋᓱᑎᒃ. ᕿᒥᕐᕈᓱᑕ ᑐᓃᑦ ᒥᑦᓵᓄᐊᖓᔪᓂᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ 4,500 ᐊᕐᕌᒍᒐᓴᕐᔪᐊᓂᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑕᕕᓃᑦ ᓴᖅᑭᓲᑦ. ᐃᓪᓕᓇᖅᑑᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ, 4,000 ᐅᖓᑖᓄᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓇᔪᖅᑕᐅᓕᕐᒪᑦ ᓄᓇ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᐅᑎᕕᓂᕐᓄᑦ, ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑕᕕᓂᕐᓄᑦ ᑭᓯᐊᓂᐅᒻᒪᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒻᒪᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᓪᓚᕆᒋᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᐃᑦ ᑐᓂᖅᑕᓂᐊᖅᑕᐅᖁᓇᖅᓱᑎᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᓯᐅᑐᐃᓐᓇᖁᓇᙱᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᕚᕆᔭᐅᓚᖓᔪᐃᑦ ᐱᕕᑦᓴᖃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒥᒪᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓱᒃᑯᑎᖅᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓗ, ᓯᖁᒥᑦᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓗ, ᐃᓂᓪᓚᑏᑦᓵᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᓱᑎᓪᓘᒻᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑦᑕᓇᖅᑐᒨᓚᕿᖁᑦᔭᖏᑕᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᐅᖄᑲᐃᓐᓈᐱᒍᒪᑲᐃᓐᓇᑕᒃᑲ ᐅᕙᖓ, ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᓗ Elsa-ᓗ ᑕᒫᓃᑦᑐᒍᒃ, ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓴᖃᑐᐊᕈᑦᓯ. ᑕᐃᒪ. Thank you, Susan. ᐊᐅᑲᑖᓗᖑᓂ. That, I mean, I'm shocked. I mean, I'm always shocked. ᖁᐊᖅᓵᖃᑦᑕᓲᖑᕗᖓ ᑐᓴᕋᐃᒐᒪ. 1,000 ᐊᕐᕌᒍᓂ ᑕᒫᓃᓕᖅᑯᒍᑦ 4,000-ᓂ. ᐊᓱᐃᓛᒃ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒡᒐ ᓄᐃᑕᑦᓯᓚᕆᑦᑐᐃᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓂᒃ ᒐᕙᒪᓐᓂᐊᕈᑎᖃᓕᑐᐊᕋᑦᑕ ᓄᐃᑕᓪᓚᕆᑦᑐᓂᒃ ᐊᕐᕌᒍᓂ 4,000-ᓂ ᑕᒫᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓇᓯᒪᓕᖅᑐᐃᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓚᒐᓱᐊᓕᑐᐊᕋᑦᑕ, ᐅᑉᐱᓯᐊᖅᑑᔮᓲᖑᙱᒻᒪᑕ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᑖᒃᑯᐊ ᕿᑭᖅᑕᐃᑦ ᓄᓇᐃᓪᓗ ᐊᑎᖃᑦᓯᐊᓚᕆᑦᑐᑐᖄᓘᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᑎᖃᕇᖅᑐᐃᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐊᑦᓯᔭᐅᓯᒪᔪᐃᑦ ᐊᑎᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕇᖅᑐᐃᑦ ᐃᓘᓐᓇᖏᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ Susan ᐊᒻᒪᓗ Elsa. Thank you for your presentation. It was invaluable. ᑖᒃᑯᐊ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᑐᓴᕐᑎᓯᒍᑎᒋᕋᑖᕐᑕᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑕ. ᑕᐃᒪ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᒻᒪᕆᖃᑦᑕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐸᕐᓇᐃᑏᑦ, ᐊᒥᓲᓂᕐᓴᐃᑦ ᑐᓵᕋᑖᕐᑕᕗᑦ. ᒫᓐᓇ ᐅᓂᒃᑳᓯᒥᔪᐃᑦ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᓂᑦ, ᑐᙵᓱᑎᑕᐅᓚᐅᕐᓕᒃ Mikhaela Neelin ᐊᒻᒪᓗ Billy Palliser. ᑐᙵᓱᒋᑦᑎᒃ. I guess you have a PowerPoint? Yeah. There's also a PowerPoint version. ᓇᑯᕐᒦᒃ, Billy Palliser ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᐊᖓᔪᕐᖄᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐱᓇᓱᑦᑎᕗᑦ Mikhaela Neelin, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᒪᓕᒐᓕᕆᓂᕐᒧᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᖑᕕᒐᖅ ᑎᒥᐅᔪᖁᑎᖓ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᒃ, ᑎᓕᔭᐅᒪᐅᑎᖃᕐᓱᑕ ᓴᐳᒻᒥᓂᕐᒧᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖓᓂ ᐊᓐᓂᑐᕋᓱᐊᕐᓂᒧᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑖᕗᖓᓕᒫᖅ, ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᓪᓗ ᐊᑑᑎᒍᓐᓇᖁᓗᒍ ᑕᒪᓐᓇ. ᑎᒥᖁᑎᕗᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑐᑦᑕᕕᐅᔪᒍᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᑦᓱᒍ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓐᓂᑐᕋᓱᐊᕐᓂᖅ ᖃᓄᐃᓕᖓᓪᓗᑐᕐᒪᖔᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᓇᓗᓇᐃᕐᐸᓱᒍ. ᓄᐃᑕᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖓ ᐊᒻᒪᓗ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᐱᐅᑦᓴᐃᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖓ, ᓄᐃᑕᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᓂᖏᓪᓗ ᐊᒻᒪᓗ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᖅ ᐱᓇᓱᐊᕐᐸᑕᕗᑦ. So a bit about our ᐊᑑᑎᓯᒪᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᖑᕕᒐᐅᑦᓱᑕ, ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᕐᖃᐅᔭᖓ ᔮᓂ ᐲᑕᐅᑉ, ᐊᐅᓚᔫᑎᒍᑦ ᑖᓐᓇ 1983 ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᓯᕗᓂᐊᒍᑦ NILCA-ᐅᑉ, ᑖᓐᓇ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ ᓄᐃᑎᑕᐅᑦᓱᑎᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᐊᕐᑎᓗᒋᑦ ᐆᒪᔪᓕᒫᓂᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑐᑭᓯᑎᑦᓯᒋᐊᕈᑎᒋᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᙵᔨᐊᐱᖃᕐᒥᔪᐃᑦ ᐊᖑᕕᒐᐃᓐᓂ ᑕᐃᔭᐅᓲᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᓄᐃᑎᑕᐅᓯᒪᔪᑦ, ᑭᒡᒐᑐᐃᓂᐊᕐᑎᓗᒋᑦ ᐃᓄᓐᓂᑦ ᐅᖄᒍᑕᐅᔪᓕᒫᓂᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᓪᓛᓗᓐᓃᑦ 1990-ᖏᓐᓂ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᓄᕐᖃᑲᓴᑦᓯᒪᑦᓱᑎᑦ, ᓄᐃᒃᑲᓂᕐᓯᒪᓕᕐᑐᑦ, ᓄᐃᒋᐊᕐᓯᒪᒃᑲᓂᕐᑐᑦ. ᑖᓐᓇ ᐱᙳᑎᑕᐅᓪᓚᕆᑦᓱᑎᑦ, ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᒥᑭᒋᐊᕐᓂᐊᑎᓄᓪᓗ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᖑᑦᓱᑎᑦ, ᑖᓐᓇ 1995-ᒥ ᐊᑎᖓ ᑖᓐᓇ ᑯᐸᐃᒃᑯᓂ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᕐᑖᑎᑕᐅᑦᓱᓂ, ᖄᖏᕐᓂᑯᓕᐅᕐᑎᐅᒐᓱᐊᕋᑎᑦ ᑎᒥᐅᔫᓂᖓ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᓯᒪᔪᑦ ᒪᑭᕝᕕᑯᓐᓄᑦ ᐊᓯᖏᓐᓂᓗ ᑎᒥᐅᔪᓄᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑖᓐᓇ ᑭᒡᒐᑐᐃᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᒥ, ᐃᓛ ᐃᓄᓐᓂᑦ, ᓄᓇᒦᑦᑐᓂᓪᓗ ᑕᕆᐅᕐᒦᑐᓂᓪᓗ ᐆᒪᔪᓂᑦ. ᑖᓐᓇ NILCA 2016-ᒥ, ᐃᓛ 2006-ᒥ, ᑖᓐᓇ ᐱᙳᑎᑦᓯᓚᕆᓚᐅᔪᖅ ᐆᒪᔪᕐᓂᑦ, ᐃᓛ ᖃᓄᐃᓕᒐᓱᐊᕋᒪ, ᐊᖑᕕᒐᐃᑦ ᐆᒪᔪᕐᓂᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒥᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᐃᔭᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᓕᓐᓂ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖓ ᑕᐃᔭᐅᓯᒪᑦᓱᑦ, ᐃᓛ ᐊᑎᑖᕐᑎᑕᐅᒍᑎᒋᓯᒪᔭᕗᑦ ᐊᑖᒍᑦ NILCA-ᐅᑉ, ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓂᕈᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᑦᓱᓂ ᒫᓐᓇᓗ LNUK-ᓚᔭᐅᓲᑦ, RNUK, LNUK-ᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖑᕕᒐᐃᓐᓂᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐆᒪᔪᕐᓂᐊᑎᑦ, ᒥᑭᒋᐊᕐᓂᐊᑎᑦ ᑲᑐᑦᔨᖃᑎᒌᓐᓂᖓ ᑖᓐᓇ, ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑕᐃᔭᐅᖃᑦᑕᓲᖑᑦᓱᑕ. RNUK-ᓚᓲᖑᑦᓱᑎᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᓂᕐᒧᑦ, LNUK-ᓚᓲᖑᒻᒥᓱᑎᑦ ᓄᓇᒦᑦᑐᓂᑦ ᐆᒪᔪᓂᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᖏᑦ. ᑖᓐᓇᓗ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖓ, ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᒋᐊᓕᖓ NILCA-ᒃᑯᑦ ᐊᑖᒍᑦ ᓇᓗᓇᐃᕐᓯᓯᒪᑦᓯᐊᒪᑦ, ᐊᖑᕕᒐᐃᒃᑯᑦ ᓱᓇᓂ ᐱᔪᓐᓇᐅᑎᖃᕐᒪᖔᑕ, ᑖᓐᓇᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑕᐅᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᓱᑕ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᑕᕆᐅᖁᑎᖓᑕ ᓄᓇᕕᒻᒥ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᓕᓐᓂᑦ, ᓄᓇᓕᓪᓗ ᑐᓴᐅᒪᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓗᑎᓪᓗ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᖑᕕᒐᖅ LNUK-ᑯᓐᓄᑦ ᑎᒥᐅᔪᑎᑕᐅᑦᓱᓂ, NMRWB-ᒃᑯᓄᑦ ᑲᑎᙶᒍᑎᖃᓲᖑᑦᓱᑕᓗ, ᑭᒡᒐᑐᐃᑦᓱᑕ, ᐊᖑᕕᒐᐃᒃᑯᓂ ᑭᒡᒐᑐᐃᑦᓱᑕ, ᑖᑦᓱᒪ ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᓂ ᐆᒪᔪᓂ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᓇᓗᓕᕈᑕᐅᓲᖑᒻᒥᓱᓂ ᑖᓐᓇ ᓱᓇᒥ ᑎᓕᔭᐅᓯᒪᒍᑎᖃᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑎᖏᑦ ᑕᐃᔭᐅᒍᓯᓕᒫᖏᑦ ᑲᑎᑎᑦᓱᒋᑦ ᐅᑎᕐᕕᒋᓚᐅᔭᕗᑦ ᐊᖑᕕᒐᖅ, ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓯᒪᒍᑎᖓ RNUK-ᖑᒻᒥᑦᓱᓂ ᑖᓐᓇ NILCA-ᐅᑉ ᐊᑖᒍᑦ, ᑭᓯᐊᓂᓕ ᐊᑐᖃᑦᑕᓕᖅᑕᕗᑦ ᐊᖑᕕᒐᖅ. ᐅᑯᐊ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᑐᑎᒍᑦ ᐱᕈᖅᐹᓕᓯᒪᓕᕋᑦᑕ ᐱᓇᓱᑦᑎᖃᖃᑦᑕᓯᒪᒐᑦᑕ, ᑕᒐ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᑦᓯᐊᕈᒪᒐᑦᑕ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒧᑦ, ᑕᐃᒪ ᐱᓇᓱᑦᑎᖃᑦᓯᐊᖏᒧᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓯᐊᓚᐅᖅᓯᒪᖏᑦᑐᒍᑦ ᐅᖃᖃᑎᒌᓐᓂᐅᔪᓂ, ᑭᓯᐊᓂ 2021-ᒥ ᐱᓇᓱᑦᑎᑖᖅᐸᓕᐊᓕᖅᓱᑕ, ᑕᑯᒍᓐᓇᓕᖅᑕᓯ ᐅᓄᖅᓯᓯᒪᓂᖅᓴᐅᓕᖅᑐᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎᖁᑎᕗᑦ ᓴᐳᒻᒥᒍᓐᓇᓲᑦ, ᓴᐳᒻᒥᓱᑎᑦ ᐊᖑᕕᒐᐃᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᖏᓐᓂᑦ. ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᖏᓐᓇᓱᑕᓗ, ᓱᓕᓗ ᐋᖅᑭᐸᓪᓕᐊᖏᓐᓇᓂᐊᖅᑐᒍᑦ, ᑭᐅᒍᑎᒋᓂᐊᕋᑦᑎᒍᓗ ᖃᒻᒥᐅᓂᖅᓴᑯᑦ ᑭᐅᒍᑎᑦᓴᐅᖁᔭᐅᔪᑦ. ᐅᑯᐊᓗ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓂᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖃᑦᑕᓕᕐᒥᔪᒍᑦ ᐃᓛᒃ. ᐅᑯᐊᓗ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᓃᑦᑐᑦ ᓯᑕᒪᐅᑦᓱᑎᑦ, Billy Palliser, James May, Daniel Oovaut, Billy Dan May-ᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓯᒪᔪᑦ ᐊᖑᕕᒐᐃᒃᑯᓄᑦ ᓄᓇᓕᓕᒫᓂ ᐱᓯᒪᑦᓱᑎᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐳᖅᑐᓂᖅᓴᓃᑦᑐᑦ ᓯᕗᓕᖃᑦᑕᓲᑦ ᑎᒥᐅᔪᑦᑎᓂᑦ, ᐊᒥᓲᒻᒪᑕᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᑦᑐᑎᒍᑦ, ᐱᓇᓱᖃᑎᕗᑦ, ᑖᓐᓇᓗ Alec Niviaxie ᖃᐅᑉᐸᑦ ᑐᓴᖅᑎᓯᒋᐊᕈᑎᖃᓛᕐᒥᔪᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᑕᑎᓐᓂᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓯᕗᓕᖅᑕᐅᓕᕋᑦᑕ ᐊᖑᕕᒐᕐᓂ ᐱᓯᒪᔪᓂᑦ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓂᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᓄᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᓇᓱᑦᑎᖃᑦᓯᐊᓱᑎᑦ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒋᖃᑦᑕᑕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑭᐅᒋᐊᕈᑎᖃᖃᑦᑕᓲᑦ ᑎᒻᒥᐊᓅᖓᔪᓂᑦ ᕿᓚᓗᒐᕐᓅᖓᔪᓂᓪᓗ. ᑕᐃᒪ ᐅᕙᒍᑦ ᓯᕗᖓᓯᒋᐊᕈᒪᒐᑦᑎᒋᑦ ᖃᐅᔨᓴᖃᑦᑕᓂᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐊᖑᕕᒐᐃᓪᓗ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓲᑦ ᓄᓇᓕᒻᒥᓄᑦ ᑭᒡᒐᑐᕐᓂᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᐆᒪᔪᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᓂᕐᒥᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᓕᓕᒫᓃᑦᑐᓂ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓯᐊᖃᑦᑕᓲᖑᑦᓱᑕᓗ, ᐊᐅᓚᑦᓯᔨᖃᖅᓱᑎᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᖓᔨᐊᐱᖃᕐᒥᓱᑎᑦ. ᑐᑭᓯᓇᖃᑦᑕᑐᒍᓪᓗ ᑕᒪᓐᓇ ᑖᑦᓱᒪ ᓄᓇᑖᕈᑎᑦᑕ ᐃᓗᐊᓂ ᑎᓕᔭᐅᒪᐅᑎᖃᕋᑦᑕ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ ᐱᑦᔪᑎᒋᓪᓗᒍ, ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᐅᑉ ᐊᑖᓂ ᓇᓗᓇᐃᖅᑕᐅᓯᒪᑦᓯᐊᑐᑦ ᓄᓇᑖᕈᑎᑦᑕ ᐊᑖᓂ. ᑕᐃᒪ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᑖᕗᖓᓕᒫᖅ ᓄᓇᓕᓪᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᓇᓱᑦᑏᑦ ᐱᔭᑦᓴᖃᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᓯᕗᓂᑦᑎᓄᑦ ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓄᖅ ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᓚᖓᒻᒪᖔᖅ ᐃᓚᐅᕕᒋᓚᖓᔭᕗᑦ. ᐃᓚᐅᕕᒋᒋᐊᖃᓚᖓᑦᓱᒍᓗ ᑖᕗᖓᓕᒫᖅ ᓄᓇᓕᓪᓗ ᐊᖑᓇᓱᑦᑎᖏᑦ ᐃᓘᓐᓇᓯᐊᑎᒃ ᐱᕕᓕᒫᑦᑎᒍᑦ ᐃᓚᐅᑎᑦᓯᐊᖁᓪᓗᒋᑦ ᐱᔭᑦᓴᖃᖅᑐᒍᑦ ᑕᒫᓂ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᒋᐊᒃᑲᓂᕐᓗᒍ, ᐃᓛ, ᓇᕝᕚᕋᓱᖃᑦᑕᑐᒍᑦ ᑮᓇᐅᔭᖅᑑᑎᑦᓴᓂᒃ, ᐊᔪᕿᒋᐊᕈᑎᑦᓴᓂᒃ ᐱᓇᓱᑦᑎᑎᓐᓂᒃ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᓲᕐᓗ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᓂᒃᑯᑦ, ᓱᕐᕋᑕᐅᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᓄᑦ ᕿᒥᕐᕈᔩᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᓱᑎᒃ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓂᖅᓴᐅᓕᖅᓱᑎᓪᓗ ᐱᒍᓯᐅᖃᑦᑕᑐᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᓇᓱᐊᕈᑎᒋᖃᑦᑕᓕᕐᒥᔭᕗᑦ ᐅᑯᐊ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ, ᑖᒃᑲᓂ ᕿᓚᓗᒐᕐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᕈᑎᖃᖃᑦᑕᓂᖅ, ᑖᓐᓇᓗ ᖁᐸᓄᐊᓕᕆᓂᖅ, ᑎᒻᒥᐊᓕᕆᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᐊᓯᑦᔨᖃᑦᑕᑎᓪᓗᒍ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᓇᔪᒐᖏᓐᓂᑦ, ᑖᓐᓇᓗ ᖁᐊᖅᑕᒥ ᐱᓇᓱᐊᖅᑎᖃᕐᒥᔪᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᖅᓱᐃᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᖏᓐᓂᑦ ᕿᓚᓗᒐᓕᕆᓂᕐᒥᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᓕᐅᒍᑕᐅᓂᐊᖅᑐᑦ ᕿᓚᓗᒐᐃᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᓂᖏᓐᓄᑦ, ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᑦᓯᓚᖃᑦᑕᕆᓪᓗᑕ, ᑖᓐᓇᓗ SIKU ᑐᖅᑯᑐᐃᕕᒃ ᖃᕆᑕᐅᔮᐱᑎᒍᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔪᙱᓕᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕈᑦᑕ, ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᒋᒍᓐᓇᓂᖅᓴᕆᓂᐊᕋᑦᑎᒍᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ, ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᔭᐅᒍᒪᔪᓪᓗ ᓯᕗᓪᓕᐅᑎᒋᐊᖃᑦᑕᓗᒋᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᑕᒪᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐆᒪᔪᓕᕆᓂᖅ ᐅᓪᓗᑕᒫᖅᓯᐅᑎᐅᒻᒪᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᑕᐃᒪ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᖁᓗᒋᑦ ᓄᓇᖓ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒥᒻᒪᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐊᑦᓱᕉᑎᒋᔭᕗᑦ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᐃᓂᓪᓚᓯᐊᕐᓗᒍ ᑕᑯᒍᒥᓇᓛᖅᑯᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. Thank you, Mikhaela. ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᒐᓗᐊᓕ Mikhaela Neelin ᐊᒻᒪᓗ Billy Palliser. ᑕᐃᒫᑦᓯᐊᖅ ᑕᒐ. ᑕᒪᑦᓱᒧᖓ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᑎᒥᖁᑎᖓ ᐱᔭᑦᓴᖃᕐᑎᓗᒍ ᐃᓄᑑᙱᒋᐊᖓ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᑦᓯᐊᕈᓐᓇᓚᖓᒋᐊᖓ ᑎᒥᐅᔪᓂᑦ, ᑲᑎᙵᔨᓂᑦ ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᓂᑦ, ᐊᑕᐅᑦᓯᑰᖃᑎᒌᕙᓪᓕᐊᑎᒋᓚᖓᓂᖓ ᓂᕆᐅᓐᓇᑐᖅ, ᐱᔭᑦᓴᖃᓚᖓᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᕐᔪᐊᒥᒃ. ᓇᑯᕐᒦᕙᕐᔪᐊᖁᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᒥᐅᔪᐃᑦ ᑲᑎᙵᔩᓪᓗ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᐃᑦ ᐅᓂᒃᑳᓯᐊᕈᓐᓇᑲᐃᓐᓇᕋᑦᓯ ᖃᓄᐃᑦᑐᒥᒃ ᐃᓚᐅᒍᑎᖃᕐᒪᖔᑦᓯ ᑕᒪᑦᓱᒧᖓ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ, ᓄᓇᕕᐅᑉ ᑕᕆᐅᖓᑕ ᐸᕐᓇᑕᐅᒋᐊᖃᕐᓂᖓᓂᒃ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᕆᓛᖅᑕᖓᓂᓪᓗ. ᒫᓐᓇ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᐸᕐᓇᐃᑎᓐᓄᑦ ᐱᓇᓱᑦᑎᖓᑕ ᐃᓚᖓᑦ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᓂᐊᑕᕗᑦ ᐅᓂᒃᑳᓚᖓᔪᖅ ᑐᕌᕋᐅᓚᖓᔪᓂᑦ strategy ᐊᒻᒪᓗ engagement, ᐃᓚᐅᓂᖓᓂᒃ. ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᓕ Susan Dean. ᐊᓱᒎᖅ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᓕ. Oh, yes, of course. We'll do it now. Oh, you want to do it now? No, actually, after might be good. Okay, good. Do you need your pointer? You know how to use your pointer? I'm gonna try. Good afternoon. First of all, a very big ᓇᑯᕐᒦᕈᒪᕐᔪᐊᑐᐊᓘᕗᖓ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ, ᑕᐃᒫᓪᓚᕆᐊᓗᒃ ᐱᐅᔪᓪᓚᕆᐊᓘᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᒪᑦ ᑐᓵᒋᐊᒥᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ. Susan Dean-ᖑᕗᖓ, ᐸᕐᓇᐃᑎᐅᖃᑕᐅᕗᖓ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐃᒪᕐᕕᒃ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᔨᒃᑯᓄᑦ, ᐸᕐᓇᐃᑎᖏᓐᓄᑦ. ᖃᐅᔨᒪᒐᒪ ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᕌᓗᓐᓂᒃ ᑐᓵᕋᑕᑲᐃᓐᓇᕋᑦᓯ, ᕿᓚᓈᕕᖓᓱᖓᓗ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᒻᒥᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᓚᖓᔭᕗᑦ, ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐸᕐᓇᐃᓂᐅᓛᖅᑐᒧᑦ ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐅᖃᓯᒻᒥᒐᑦᑕ. ᐊᑦᔨᒌᙱᓂᑦᓴᓚᕆᐊᓗᓐᓂᒃ ᑕᒐ ᐅᓪᓗᒥ ᓈᓚᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᓂᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑕᒐ ᐊᓕᐊᓇᖅᑐᕋᑕᐅᓛᕐᒪᑦ, ᓱᖃᑦᓯᑎᑕᐅᓛᕋᑦᓯ, ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐸᕐᓇᓯᒪᑦᓯᐊᓛᖅᑯᓯ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᓛᖅᑯᓯ. ᑕᑯᓐᓇᑎᑦᓯᖃᓯᔪᖓ ᑖᑦᓱᒪ ᑲᓐᓴᓚᒥᓗ ᑏᕗᒻᒥ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᐊᑦᔨᓕᐅᕆᖃᑦᑕᒪᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ, ᓇᑯᕆᕕᖓᑕᕗᑦ. Inuit are a maritime people. The marine environment is central to Inuit culture and identity. Food security, transportation, and overall well-being are tied to the ocean. In turn, Inuit are stewards of ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒪᕐᐱᒥᒃ ᑐᓂᒪᓪᓚᕆᑦᑐᐃᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᖃᓄᐃᙱᓂᕆᓕᕆᐊᖃᓚᖓᔭᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᐊᔪᐃᓐᓇᕕᖓᖃᑦᑕᑐᑦ ᖃᓄᖅ ᓴᑐᐃᒋᐊᕋᓱᐊᖅᓱᑎᒃ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᓂᒃ ᑲᔪᓯᓕᖅᑎᓯᑦᓯᐊᕋᓱᑦᓱᑎᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓱᓂᓗ, ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᑦᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓ ᓱᕐᕋᐃᕕᖓᒥᒻᒪᑦ ᐱᓂᐊᕐᓂᖓᓂᒃ ᐃᓄᐃᑦ, ᓄᓇᓗ ᐆᒪᔪᐃᓪᓗ ᓱᕐᕋᑕᐅᒪᒻᒪᑕ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓱᕐᕋᑕᐅᕙᓪᓕᐊᒥᑦᓱᑎᓪᓗ, ᑕᑯᔭᐅᕙᓪᓕᐊᒍᒪᓕᖅᓱᑎᓪᓗ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐅᓂᙵᕕᓕᖃᑕᐅᑐᐃᓐᓇᓕᕐᒥᓱᑎᒃ ᓄᓇᕕᒻᒥ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐸᕐᓇᐃᓯᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓱᑎᓪᓗ, ᐃᓱᒫᓘᑎᖃᕐᒥᒐᒥᓕ, ᐱᕙᓪᓕᕈᑎᒃᓴᓂᓪᓗ ᐱᑕᖃᕐᒥᒐᒥᓕ. ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᓪᓚᕆᐊᖃᓪᓚᕆᑦᑐᑦ, ᐊᐅᓚᑦᓯᓚᖓᑦᔭᙱᑦᑐᑦ ᒪᖃᐃᓐᓂᒥᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᓴᐳᒻᒥᖃᑎᒌᕋᓱᐊᖅᑏᑦ ᐅᖄᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ, ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᕐᒥᒃ ᖃᓄᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᐅᓚᑕᐅᓚᖓᒻᒪᖔᑦ ᐃᒪᕐᕕᖓ ᓄᓇᕕᒻᒥ ᑐᑭᑖᕆᐊᖃᕐᒪᑕ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐸᕐᓇᐃᓯᒪᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᑎᑭᐅᑎᒍᒪᔭᓯ, ᐊᑑᑎᒍᒪᔭᓯ, ᑕᑯᒍᒪᔭᓯ, ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ marine, ᑕᕆᐅᕐᒥ, ᐃᒪᕐᕕᒥ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐱᕙᓪᓕᐊᕈᑎᒋᒍᒪᔭᑦᓯᓂᒃ ᑕᑯᓐᓇᖔᓂᐊᕋᑦᓯ. ᓄᓇᕕᒻᒥᐅᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ 2006-ᖑᑎᓪᓗᒍ ᑲᕙᒪᒃᑯᓗ ᑲᓇᑕᒥ ᓄᓇᕗᒃᑯᓗ ᐊᖏᖃᑎᒌᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒋᐊᙵᓱᑎᒃ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᐃᑦᓯᓴᖅᑯᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐸᕐᓇᐃᑎᒃᑯᓂᒃ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑕᓕᕆᓂᕐᒥ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᖃᑦᓯᐊᓗᑕ, ᑲᔪᓯᑦᓯᐊᖁᔨᑦᓱᑕᓗ, ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᑦᓯᐊᕈᒪᑦᓱᑕᓗ ᐃᓄᐃᑦ ᑎᒥᐅᔪᖏᓐᓂᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᓄᓇᕕᒻᒥᓗ ᓱᓇᒦᒥᒃ ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᕈᒪᒻᒪᖔᑕ, ᓱᓇᓂᓪᓗ ᐱᓇᓱᖃᑎᕈᒪᒻᒪᖔᑕ, ᑐᓴᕐᕕᖃᑦᓯᐊᕈᒪᕗᒍᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᐊᕋᑦᑕ. So thank you again, Tivo and Gonzalo. ᓇᑯᕐᒦᒃ Tivo, Gonzalo-ᓗ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᓕᐅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᔪᐃᑦ, Janelle-ᓗ ᐅᖄᓚᖓᒻᒥᔭᖏᑦ ᑖᑦᓱᒪ ᒥᑦᓵᓄᑦ ᐅᖄᕇᑐᐊᕈᒪ. ᓱᓇᐅᕚ ᑕᕆᐅᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᓂᖅ, ᓱᓇᓪᓚᕆᐅᕙ? ᐱᓇᓱᒍᑎ, ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᑎᐅᑦᓱᓂ ᐃᓄᓐᓂᑦ. ᓇᓪᓕᖁᐊᕇᑦᑎᓯᑦᓯᐊᓂᖅ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂᒥᒃ, ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᒃ ᐊᕙᑎᒥᓪᓗ. ᐊᒻᒪᓗ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕈᑏᑦ ᑐᕌᕋᖏᓐᓂᑦ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᓪᓗ ᓯᕗᓂᓕᐅᕆᐊᖃᖅᓱᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᓚᐅᒍᓐᓇᓯᐊᖅᑐᑦ ᐊᐅᓚᑦᓯᒍᑎᐅᒌᖅᑐᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᑕᕆᐅᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᐊᖓᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᑕᒪᐅᓗᐊᙳᐊᑐᑦ, ᐊᕙᑎ ᐃᓱᒪᒋᓗᒍ. ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᐸᕐᓇᐃᑎᐅᑦᓱᑕ ᑲᑎᓚᕿᔪᒍᑦ ᓲᕐᓗ ᕿᒥᕐᕈᖃᑎᒌᓯᕋᑦᑕ ᓯᕗᓂᕆᓛᖅᑕᑎᓐᓂ ᓇᒧᙵᕈᒪᒻᒪᖔᑦᑕ ᑐᑭᓯᒪᑦᓯᐊᓂᐊᕋᑦᑕ ᓇᒧᙵᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᖔᑦᑕ. ᑕᐃᒪ ᐃᓇᖐᕋᓱᑦᓴᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᑎᒥᐅᔫᕇᖅᑐᓂᑦ. ᐊᖑᕕᒐᐃᑦ, ᐊᖑᕕᒐᖅ ᐱᔭᑦᓴᖃᕐᒥᒪᑕ, DFO-ᒃᑯᓗ ᓲᓱᒋᓚᖓᒻᒥᔭᕗᑦ ᐆᒪᔪᓕᕆᕙᑦᑐᑦ, ᕿᓚᓗᒐᕕᓕᕇᖅᑐᑦ, Transport Canada, ᑲᕙᒪᒃᑯᑦ, ᓄᓇᕗᒃᑯᑦ ᑲᕙᒪᖓᑦ ᐃᓱᒪᐃᓐᓇᖅ, ᓲᕐᓗ ᐃᓇᖐᕋᓱᔾᔭᖏᑦᑕᕗᑦ, ᐱᔭᑦᓴᖏᓐᓂᑦ ᐊᑦᓵᓂᕋᓱᐊᔾᔭᖏᑦᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓇᓱᖃᑎᒋᖔᕈᒪᔭᕗᑦ, ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒋᑦᓯᐊᖔᕈᒪᔭᕗᑦ ᓲᖑᓯᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᓂᐊᕐᒪᑕ, ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐱᓂᐊᕐᓂᕆᕋᓱᑦᑕᖏᑦ ᓲᖑᓯᑎᒋᐊᑦᓯᐊᖔᕐᓗᒋᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᓯᕗᒧᐊᖃᑎᒋᓗᒋᑦ ᑐᑭᒧᐊᖃᑎᒋᑦᓯᐊᓂᐊᕋᑦᑎᒋᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓯᖏᓐᓂᑦ ᐱᕈᒪᔭᑦᑎᓐᓂᑦ ᐱᕋᓱᐊᑐᐃᓐᓇᓱᑕ, ᐊᓯᑦᑎᓐᓂᑦ ᐃᓱᒫᓗᒐᓛᕋᑦᑕ, ᓱᖅᑲᐃᓚᕿᓲᖑᒻᒥᒐᑦᑕ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᓪᓕ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᕐᒧᐊᖓᓪᓚᕆᓚᖓᔪᖅ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐊᕙᑦᑎᓐᓂᑦ ᓲᕐᓗ ᑲᒪᒋᔭᐅᖃᑦᑕᖏᑦᑐᓂᑦ, ᐱᕙᓪᓕᐊᑕᐅᖃᑦᑕᖏᑦᑐᓂᑦ ᐱᑕᖃᕐᒥᒪᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓴᐳᒻᒥᕋᓱᑦᑐᒍᑦ, ᐱᑕᖃᙱᐸᑦ, ᑎᒥᐅᔪᖅᑕᖃᙱᐸᑦ, ᐅᕙᒍᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᑎᑦᓯᖃᑦᑕᕈᓐᓇᓂᐊᕋᑦᑕ, ᓄᐃᑦᓯᕙᓪᓕᐊᓕᕐᓗᑕ, ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕗᒧᐊᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲ ᐱᐅᔪᓪᓚᕆᐊᓘᓚᕿᔪᖅ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᑕᕆᐅᕐᒧᐊᓕᖓᔪᓄᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖏᓂᖅᓴᓪᓚᕆᐊᓘᒻᒪᑦ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᕈᓐᓇᓂᖅ, ᓯᕗᒧᐊᕈᓐᓇᓂᖅ ᐃᓄᑐᐃᓐᓇᐅᓱᓂ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᓐᓂᑦ ᓲᕐᓗ ᐊᖏᔪᕐᔪᐊᕌᓗᒻᒥᒃ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᓯᓚᐅᑉ ᐊᓯᔾᔨᐸᓪᓕᐊᓂᖓᓂ. ᐃᓄᒻᒧᑦ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑦ, ᓲᕐᓗ ᑎᒥᐅᔪᒧᑦ ᐊᓯᔾᔨᑕᐅᖅᑲᔭᓚᖓᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐋᖅᑭᖃᔭᖏᑦᑕᕋ, ᑲᒪᒋᒋᐊᑦᑐᔾᔭᖏᑦᑕᕋ ᐅᓇ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓘᓐᓇᑕ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓪᓚᕈᑎᒋᒋᐊᖃᓕᖅᑕᕗᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᓯᔾᔩᓚᕿᓂᐊᕋᑦᑕ ᐋᔩᖃᑎᒌᓪᓗᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᐃᓗᑕᒥᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᓪᓗᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇᓗ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒻᒪᑕ ᐃᓚᐅᔫᒍᑎᓖᑦ James Bay ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᖓᑎᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ NILCA ᓄᓇᒥᑦ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᑎᒍᓪᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᐅᔫᒍᑎᓖᑦ ᓴᐳᒻᒥᔭᐅᒍᑎᖃᓚᖓᔪᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᓱᖅᑲᐃᓗᐊᖅᑕᐃᓕᕋᓱᐊᕐᓗᑕ, ᐊᑐᖅᑐᓕᒫᑦ ᐃᓘᓐᓇᓕᒫᑦᓯᐊᑎᑦ, ᓴᐳᒻᒥᓗᑕ ᐃᓗᖅᑯᓯᕐᒥᑦ ᐊᕙᑎᖓᓂᓪᓗ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᔪᓐᓇᐅᑏᓪᓗ ᓲᖑᓯᑎᒋᐊᒃᑲᓂᕐᓗᒋᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒻᒥᓂᖅᓱᕆᐅᖅᓴᕋᓱᓐᓂᖅ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᑮᓇᐅᔭᑎᒍᑦ ᐱᕈᖅᐸᓕᐊᕋᓱᐊᕐᓂᖅ, ᒪᑭᑕᒐᓱᐊᕐᓂᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᐳᒻᒥᓗᒋᓪᓗ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᒻᒥ ᓄᐃᑦᓯᓴᖅᑯᒍᑦ, ᑕᐃᒪᙵᑦ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᑦ ᑎᑭᖃᑦᑕᑐᑦ ᐊᓐᓂᑐᕋᓱᐊᖅᑐᑦ ᐃᒪᕐᕕᒃ, ᐳᓛᕋᕐᓂᓕᕆᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒃᑰᖅᑐᑦ ᓱᑲᑦᑐᐹᓗᒻᒥᒃ ᐅᓄᖅᓯᕙᓪᓕᐊᓱᑎᓪᓘᓕᕐᒪᑕ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᖃᓄᖅᑑᕈᑏᑦ ᐅᑯᐊ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒃᑲ ᐃᒻᒪᖃ ᐅᖃᐅᓯᖅᑎᒍᑦ ᐱᐅᔪᐊᓘᒐᓗᐊᖅᓱᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᐅᖄᔭᕕᓂᕐᓂᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᐃᑦᓯᓪᓚᕆᒐᓱᐊᖅᑐᒍᑦ, ᐱᙳᑎᓪᓚᕆᒐᓱᐊᖅᓱᒍ ᐅᖃᐅᓯᑐᐃᓐᓇᐅᓚᖓᔾᔭᑎᓐᓇᒍ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᕗᖅᑯᒍᑦ ᐃᓕᑦᓯᓂ, ᑕᒃᑲᓃᒐᑦᓯ ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᐃᑲᔪᖅᑎᖃᓪᓚᕆᒋᐊᖃᕋᑦᑕ ᐃᓘᓐᓇᓯᓐᓂ. ᓯᕗᓪᓕᒥ, ᑖᑦᓱᒥᖓᓗ ᓄᐃᑦᓯᒐᓱᐊᖅᓱᑕ, ᑭᓇᒃᑯᑦ ᓄᓇᕕᒃ ᓄᓇᒥᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᕙᑦ, ᑭᓇᒃᑯᑦ, ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᖏᒻᒥᒐᑦᑕ, ᑐᑭᓯᒪᖃᑎᒌᒋᐊᖅᑐᕋᓱᓚᕿᔪᒍᑦ, ᑕᒃᑲᓂ ᑲᑎᓚᕿᔪᒍᑦ, ᓱᓇᓂᒃ ᐱᓇᓱᐊᕐᒪᖔᑦᓯ, ᖃᖓ ᐱᓇᓱᐊᕐᒪᖔᑦᓯ, ᓱᓇᓕᕆᓕᕐᒪᖔᑦᓯ, ᓱᓇᓂᒃ ᐊᐅᓚᑦᓯᒪᖔᑦᓯ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓲᕐᓗ ᐃᓂᓪᓚᑎᖅᑕᕗᑦ, ᒪᓂᑦᓱᒍ ᑖᑦᓱᒧᖓ ᓄᓇᙳᐊᒧᑦ ᓲᕐᓗ ᐋᖅᑭᓱᖅᓱᒍ, ᑭᒃᑯᑦ ᓱᓇᓕᕆᒻᒪᖔᑕ, ᖃᖓ, ᓇᓂ, ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐅᖄᖃᑎᒌᑦᓯᐊᑐᐊᕈᑦᑕ ᑐᓴᐅᒪᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓂᖅᓴᐅᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐊᒻᒪᓗ ᐅᖄᖃᑎᒌᒍᓐᓇᓯᐊᓚᖓᑦᓱᑕ, ᐱᐅᔫᕚ, ᐱᓇᐃᓗᑕᐅᕚ, ᖃᓄᖅᑑᓂᖅᓴᐅᒐᓱᐊᕆᐊᖃᖅᑭᑕ, ᖃᓄᖅ ᐊᓯᔾᔨᕋᓱᐊᕆᐊᖃᖅᑭᑕ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕙᒍᑦ ᖃᓄᖅᑑᖃᑎᒌᒐᓱᐊᕆᐊᖃᓚᖓᔪᒍᑦ. ᑕᒡᒐ ᑕᒪᓐᓇ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ ᐃᒪᕐᕕᓕᕆᓂᕐᒥ, ᑕᕆᐅᕐᒥ ᐸᕐᓇᐃᓂᖅ, ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᓐᓂᖅ ᐊᓐᓂᓇᓪᓚᕆᑦᑐᖅ. ᐳᕿᐊᓱᕈᓐᓇᐃᓗᑕ ᐅᑉᐱᕆᔭᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓗᑕ ᑖᑦᓱᒥᖓ, ᐊᖏᖃᑎᒌᑦᑐᒍᑦ, ᐊᑏ, ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ ᐊᓐᓂᑐᕐᓂᒥᑦ, ᓇᓂ, ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᐅᒃᑲ ᐃᒪᐃᓗᖔᕐᓗ ᕆᐊᖃᖅᑐᓯᓚᔭᐅᓪᓗᑕᓘᓐᓃᑦ, ᓚᓐᓂᓗᑕᓘᓐᓃᑦ, ᐃᒫᒃ ᐅᖄᖃᑎᒌᕆᐊᖃᖅᑐᒍᑦ. ᑕᒐ ᓯᕗᓪᓕᐹᒥ ᑐᑭᒧᑦ ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓂᖅ, ᓯᕗᓪᓕᐹᖑᓚᐅᔪᖅ, ᐊᑦᔨᒌᙱᑑᒻᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᕙᐅᑦᓱᑎᒃ ᐊᓪᓗᕆᐊᕐᓃᑦ, ᐱᒋᐊᖅᑎᑕᐅᓂᖓ, ᓄᐃᑎᑕᐅᓂᖓ, ᑲᕙᒪᒃᑯᓄᑦ ᓄᐃᑎᑕᕕᓂᖅ. ᑖᓐᓇᓗ ᓄᐃᑎᑕᕕᓂᖅ ᑖᓐᓇ ᑕᒐ, ᑕᒫᓃᓚᕿᔪᒍᑦ ᑖᓐᓇ ᑎᒥᐅᔪᖅ ᐱᙳᑎᑕᐅᓐᓂᒪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᐃᒍᖓ ᓯᕗᓪᓕᐹᖅ ᐸᕐᓇᐃᑕᐅᔪᖅ, Stephen Pilgrim, ᑕᐃᑦᓱᒥᖓ ᐱᓇᓱᐊᖃᑦᑕᓯᒪᔭᒥᒃ 2011, 2016-ᒥᑦ ᓄᐊᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᖃᓄᖅᑑᑕᕕᓂᕐᒥᓂᒃ ᓱᓕᕐᒪᖔᑕ ᓄᓇᒥᑦ, ᓱᓇᐃᓪᓗ ᐊᓐᓂᑐᖅᑕᐅᖃᑦᑕᓯᒪᓕᕐᒪᖔᑕ, ᑕᒐ ᑖᓐᓇ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒍ. ᑖᓐᓇᓗ ᑕᕆᐅᖁᑎᐅᔫᑉ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓯᒪᐅᑏᑦ, ᓱᓇᓂ ᐅᖄᕆᐊᖃᕐᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓗᓕᓕᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓄᐃᕆᐊᕕᑦᓱᓂᓗ ᐊᓪᓚᓯᒪᔪᖅ ᑐᓴᖅᑎᓯᐅᑏᑦ ᑕᕆᐅᕐᒧᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᐅᔪᑦ, 2023-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᓱᑕ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᖃᖅᓱᑕ, ᐊᕐᕕᑕᖃᑦᑕᓱᑕ ᓄᓇᓕᓐᓄᑦ ᑭᓇᒃᑰᒻᒪᖔᑕ ᐅᖄᕆᐊᖅᑐᓯᒪᑦᓱᑕ, ᑕᐃᒪ ᐳᓚᕋᑦᓴᓕᕇᕆᕗᒍᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᓱᑕ 2024, 2025-ᒥ ᐃᓄᑐᖃᕐᓂᒃ, ᐊᓐᓂᑐᓲᓂᒃ, ᒪᖃᐃᑦᑎᓂᒃ, 24, ᐊᒥᓱᐹᓗᐃᑦ 354-ᓂᒃ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᑦᓱᑕ, ᐃᓱᒪᐃᓐᓈᓗᒃ ᑐᓴᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᓚᐅᔪᕗᒍᑦ, ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑑᓚᐅᔪᙱᑦᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᐃᒪ ᐃᓄᓕᒫᖅᑎᓯᓯᑦᓴᕆᕗᒍᑦ ᑲᓇᑕᓕᒫᒥ, ᓇᐅᑦᓯᑐᕋᓱᐊᓯᑦᓱᑕ, ᑐᓴᕐᕕᖃᕈᒪᑦᓱᑕ, ᑐᓴᖅᑎᑕᐅᕋᓱᑕᓗ 354-ᓂᒃ. ᑕᐃᒪ ᑎᒥᐅᔪᓂᒃ ᓇᐅᑦᓯᑐᖅᑎᓯᓯᑦᓴᕆᕗᒍᑦ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ, ᑎᒥᐅᔪᓂᓪᓗ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ ᐱᓯᒪᙱᑦᑐᓂᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᓐᓂᒃ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕕᕐᔪᐊᓂᒃ, ᐃᓄᐃᑦ ᑭᓇᒃᑰᒻᒪᖔᑕ 61, ᐊᒻᒪᓗ 58 ᑎᒥᐅᔪᑦ ᓇᐅᑦᓯᑐᕐᒥᓱᒋᑦ, ᓱᓇᐅᒻᒪᖔᑕ ᖃᓄᕐᓗ ᐊᐱᖅᓱᖃᑦᑕᓱᒋᑦ. ᑕᐃᒪ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥᓗ ᖃᓄᐃᙱᓯᐊᕐᓂᒥ ᐊᕐᕕᑕᕈᑎᖃᓚᐅᔪᒻᒥᔪᒍᑦ. ᑖᓐᓇ Janelle ᐅᖄᕆᐊᑦᓯᐊᒃᑲᓐᓂᓚᖓᒻᒥᔭᖓ, ᑖᒃᑯᐊᑕᒃᑲ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᕗᑦ, ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᕗᑦ ᐸᕐᓇᐃᓂᕐᒧᑦ ᓱᓕᖅᑲ, ᖃᓄᐃᓘᕆᐊᖃᓕᖅᑭᑕ. ᑐᓴᐅᒪᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐱᓇᓱᐊᖃᑎᒌᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᑖᒃᑯᐊᑕᒃᑲ ᐅᖄᕈᒪᑲᐃᓐᓇᑕᒃᑲ, ᑕᒃᑲ ᒫᓐᓇ ᑲᕙᒪᒃᑯᓂᒃ ᐱᓯᒪᔪᓂᒃ ᑲᓇᑕᒥ, ᑖᑦᓱᒧᖓ, ᑖᓐᓇ ᑕᒃᑲ ᓯᑯᑦᓴᔭᖅ ᐱᙳᑎᑕ ᒪᓂᒋᐊᖃᓛᖅᑕᕗᑦ. ᓇᒧᖓᐸᓪᓕᐊᓚᖓᓕᕐᒪᖔᑕ, ᓱᓇᐃᑦ ᐱᓇᐃᓗᑕᐅᕙᑦ, ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᕙᓪᓕᐊᓚᖓᓕᖅᑲᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑕᒃᑲ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ, ᖃᓄᖅᑑᕈᑎᑦᓴᐃᑦ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᐱᓯᒪᓛᖅᑐᑦ, ᑐᑭᑖᕈᑏᑦ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᐱᓯᒪᓛᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒻᒪᑦ ᑭᖑᓪᓕᐹᖑᓯᑦᓴᖁ, ᐱᙳᑎᑕᐅᑦᓴᖁ, ᓱᓕᔪᙳᑎᑕᐅᑦᓴᖁ, ᑕᐃᓐᓇ ᒪᓕᒐᓕᐊᕕᓂᔅᓯ, ᑕᑯᒍᒪᔭᕕᓂᔅᓯ. ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᕕᓂᕗᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐱᕈᖅᐸᓪᓕᐊᖏᓐᓇᖃᑎᒋᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒍ ᐱᓇᓱᐊᖅᑕᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᒐᓕᐊᕗᑦ ᐸᕐᓇᐃᑕᕗᑦ ᑕᕆᐅᕐᒥᐅᑦ ᐸᕐᓇᐃᑕᐅᕈᑎᖏᓐᓄᑦ, ᖃᓄᐃᓕᖓᓂᕆᕋᔭᖅᑕᖓᓂᒃ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓄᐃᑦᓯᓴᖅᑯᓯ, ᐸᕐᓇᐃᓴᖅᑯᓯ, ᓴᖅᑭᑎᑦᓯᓴᖅᑯᓯ. ᑕᐃᒪ ᑭᖑᓪᓕᐹᖅ ᐅᓇ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐱᔭᕆᐊᑭᑦᑑᔭᖏᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᑯᓂᕆᕋᓛᓚᖓᑦᓱᓂᓗ, ᐱᒋᐊᙵᐅᑎᒋᑦᓱᓂᐅᓪᓗ, ᐅᖄᖃᑎᒌᕈᓐᓇᓯᐊᖃᑦᑕᓚᖓᔪᒍᑦ ᐱᓇᓱᖃᑎᒌᑦᓯᐊᓗᑕ, ᖃᐅᔨᒪᓚᖓᕗᓯ ᑐᓵᑦᓯᐊᕋᑦᑕ ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ. ᑕᐃᑲᓂ ᑭᖑᓪᓕᐹᒥ ᐅᖄᖃᑎᒌᑦᓯᐊᕈᓐᓇᖃᑦᑕᓚᖓᕋᑦᑕ, ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᑐᓴᕐᕕᖃᕈᒪᕋᑦᑕ. ᐱᓇᓱᖃᑎᖃᕐᓗᑕ 2030 ᒪᓂᔨᕈᒪᓕᖅᑐᒍᑦ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᖏᖅᑎᑕᐅᑎᒋᕋᓱᐊᕐᓗᒍ. ᑖᑦᓱᒧᖓ ᑕᐃᒪᙵᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐋᖅᑭᒋᐊᖃᖅᑕᓗᒍ, ᐃᓂᓪᓚᕆᐊᖃᖅᑕᓗᒍ, ᑕᐃᒪᙵᑦ ᐱᕙᓪᓕᐊᓚᖓᔭᕗᑦ. ᓇᑯᕐᓴᓱᖓᓗ, ᐃᓕᑦᓯᓂᒃ ᐊᐱᖅᓲᑎᑦᓯᓂᒃ ᑭᐅᕈᓐᓇᓯᐊᖃᑦᑕᓚᖓᑦᓱᖓ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᓇᑯᕐᒦᒃ Susan, ᑐᑭᓯᑎᑦᓯᒋᐊᕋᕕᑦ ᓱᒧᑦ ᐅᓪᓗᓕᒫᖅ ᐅᖃᕕᐅᑦᓯᐊᒪᖔᑕ. ᓇᐃᓪᓕᑐᕌᕋᕆᓚᖓᔭᑦᓯᓂ, ᐱᔭᑦᓴᕆᓚᖓᔭᑦᓯᓂ, ᐃᒪᐃᓚᖓᔪᒥᑕᕋ ᐃᓱᒪᖃᕋᑦᑕ ᒫᓃᓕᖅᓱᑕᓗ ᓄᐃᑕᑦᓯᓯᐊᕋᑖᖅ. ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ ᑐᓴᕋᑦᓵᓂ ᐅᓂᒃᑳᕕᐅᒐᑦᑕ ᓯᑎᒥᐅᓇᑦᑎᖏᑦ ᐅᓪᓗᓕᒫᖅ ᑕᐃᒪᐃᕕᐅᕋᑖᖅᑯᓯ. ᐊᐱᖅᓲᕈᒪᔪᑦ, ᐊᐱᖅᓲᑦᓴᖅᑐᖃᑦᓴᓚᐅᖅᐸᑦ ᐊᑦᔨᒌᙱᑐᓂ, ᑕᐃᒪ ᐹᓚᓴᒃᑯᓂ, Barry Ford-ᑯᓂ, ᐊᖑᕕᒐᒃᑯᓂ, ᐱᓕᑖᒃᑯᓂ, ᑐᓵᖃᑦᑕᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᑲᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓂᓪᓗ, ᒪᑭᑉᐱᒃᑯᓂᓪᓗ, ᐊᐱᖅᓲᑦᓴᖃᖅᑐᖃᕐᒪᖔᑦ ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᒃ ᓄᓇᓕᓂ ᐱᓯᒪᔪᓂ, ᐊᐱᖅᓲᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓂᙴᑎᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᓯᐊᖑᒻᒪᑕ. ᐅᓪᓗ ᑐᑭᓯᓗᐊᕌᑦᓴᕆᑦ, ᐅᖓᑖᓄᐊᓚᒃ. ᐅᖓᑖᓄᐊ ᑐᑭᓯᓗᐊᕌᑦᓴᕈᕋᑦᑕ, ᐅᐱᓐᓇᕋᓂᐊᓚᒃ. ᐊᐱᖅᓱᕈᑦᓯ, ᐱᕕᑦᓴᖅᑎᐊᖁ ᒫᓐᓇ. ᑐᑭᓯᓗᐊᕌᑦᓴᕈᑦ. ᖃᕆᑕᐃᑦᑕ ᐃᓗᓕᐊᐱᖏᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᖄᖅᓯᒪᖅᑰᓕᖅᑑᒐᓗᐊᑦ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᒫᓐᓇ ᐱᔭᕇᕙᓪᓕᐊᕈᑎᕐᓂᒃ ᑲᔪᓯᒍᑎᖃᓚᐅᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᑐᓂᐊ ᐅᖃᐅᓯᓴᖃᕈᓐᓴᖅ ᐱᔭᕇᕈᑦᓴᓂᑦ. The wrap up, or you had another... I'm gonna give this microphone to Janelle. She said a couple of things. ᐅᓪᓗᓕᒫᑦᓯᐊᖅ ᐅᖃᕋᕕᑦ. ᐅᐃᒪᖓᙱᓚᐅᕆᓚᖃᑦᑕᓱᓂ. ᑖᓐᓇ ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐅᓪᓗᒥ ᓯᕗᓪᓕ ᐅᓪᓗ ᑲᑎᖓᓂᑎᓐᓂ, ᖃᐅᑉᐸᓗ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᒍᑎᒃᑲᓐᓂᐅᓛᕐᒥᔪᑦ ᑕᑯᔭᓯ ᑐᑭᒧᐊᒍᑎᒥ, ᑕᒧᓗᒍᖃᑦᓯᐊᓗᑕᓗ, ᑳᕕᖃᑦᓯᐊᑐᓗ, ᖃᐅᑉᐸᑦ 9-ᖑᐸᑦ ᐅᓪᓛᒥ ᐱᒋᐊᕈᒪᔪᒍᑦ, ᑕᕝᕙᓂ ᐅᓪᓛᕈᒻᒥᑕᕐᓇᖅ ᑖᒃᑲᓂᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᑐᖅᓱᐊᒥ ᒪᓂᒻᒥᔭᐅᓛᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒪᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐅᓪᓗᕈᒻᒥᑕᕐᓇᖅ ᕿᑎᕋᓕᒥ, ᓂᕆᔭᑦᓴᐃᑦ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᑎᑕᐅᓛᕐᒥᔪᑦ. ᐅᑯᐊᓗ ᑐᓵᒍᑎᓯ ᕿᒪᓪᓗᓯᐅᑦ ᓵᓯᓐᓄᑦ. ᐳᐃᒍᕐᓂᕈᒪ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᑎᒋᐊᕆᐊᖃᖅᑲᐅᓱᓂ ᑕᑯᒍᓐᓃᕋᒃᑯ. ᑕᐃᒪ ᐅᓪᓛ Dallas Smith ᖃᐅᑉᐸᑦ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓛᖅᑕᕗᑦ. ᐅᓐᓄᖃᑦᓯᐊᑐᐃᓐᓇᐅᖁᕙᑦᓯ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐅᖃᐅᓯᓴᖃᕐᒥᒐᒪ ᓯᓂᑦᑕᕕᒻᒦᑐᓄᓗᐊᙳᐊᖅ, ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᖃᓪᓚᖓᕗᒍᑦ ᐃᓅᖃᑎᑦᑎᓂᑦ ᖃᕆᐊᕐᒦᑐᓂᑦ. ᐱᔭᑦᓴᕗᑦ ᐱᔭᕇᖅᑐᖑᐊᕌᓗᒻᒥᔪᒍᓗ ᐅᓪᓗᕗᓗ ᐱᔭᕇᕐᒥᓱᓂ. ᓯᓂᑦᑕᕕᐅᑉ ᐃᓪᓗᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐊᓯᕗᓐᓂᒃ ᓲᓱᑦᓴᓯᐊᓚᖓᕗᒍᑦ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓗᑕᓗ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᒪᐅᖓ ᑎᑭᑦᑕᐅᓯᒪᔪᖑᐊᕌᓘᒐᑦᑕ ᐱᔭᑦᓴᖃᑦᓯᐊᖑᐊᖅᓱᑕ, ᑖᓐᓇ ᐱᔭᑦᓴᕗᑦ ᓲᓱᑦᓯᐊᓚᖓᕗᒍᑦ, ᐅᓪᓛᕈᑦᓯᐊᓛᖅᑯᒍᑦ. 8-ᖑᑐᐊᖅᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓪᓛᕈᒦᑦᓯ ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᓛᕐᒥᔪᐃᑦ, 9-ᖑᓚᐅᖅᑎᓇᒍ ᐱᒋᐊᑦᓴᐅᑎᒋᒐᓱᐊᓛᕐᒥᒐᑦᑕ ᐃᑉᐱᒍᓱᑦᓯᐊᓚᖓᕗᓯ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᑯᑦᓯᐊᓛᕈᒥᓇᖅ ᕿᑦᑕᐃᖓᑦᓯᐊᓗᑕ ᐅᐸᓗᑦᑕᕈᓐᓇᐃᓪᓗᑕᓗ, ᐅᓪᓛᑯᓪᓗ ᓯᓂᓗᐊᑦᑕᕈᓐᓇᐃᓪᓗᑕ ᖃᐃᑦᓯᐊᓛᖅᑯᓯ. ᓇᑯᕐᒦᒪᕆᐊᓗᒃ, ᐅᓪᓗᖃᖅᑎᑕᐅᑦᓯᐊᑲᐃᓐᓇᕋᑦᑕ ᐃᓕᑦᓯᓄᑦ. ᐅᓐᓄᓯᐅᑦᓯᐊᓚᖓᕗᓯ, ᑕᖃᐃᑦᓯᓯᐊᓚᖓᕗᓯ. ᓇᑯᕐᒦᒃ. And we'll still have the Vickers room open for another, about an hour, so feel free to look at the stakeholder maps, look at the other maps, continue your conversations as you wish.